Ja dál galgá oaidnit dán máilmmi, dál lea veaháš, muittuha veaháš World of Warcraft álggu. Ii go dus leat dakkár nai? Ja, in mun gal spealan dan. It leat goassege spealan World of Warcraft? Mun lean Baldur's Gate 2. O ja. Dat mun lean njuoskkas. Ja dat mun gal dál beasan du boađi, dieđát. Ja, dat mun galggašin geahččat, de mun gávnnan. Ja, ja gávdnat. Connecting. Mus lea dál mu gárja, mun galggan dan gárjariin dahkat. Ja dat veahkeha duođai go. Oi, dál lea, ii dieđe, ja easka. Ja, ja. Diet lea, ii, ja. Mii lea go ihtá dies. Die lea. Harald. Don go leat Harald? Mun lean Harald, gea. Juo, boađán. Ja, veallá. Na, oi. Manan go du čormmastit? Na, juohan diet lasat. Oi, gea, duo mas heikka. Ii dat leat stamina mii lea. Oi, ja go mu, mas go mu heikka. Ja, mas go mu heikka. Na juo. Na. Dál lea dat máilbmi ja dá fertešii várra vuos árki. Cegget lávu. Cegget lávu. Mis de fertešii lávvu leahkit. Dat sihtá dal gárja, sihtá mu diet njuovvat niestebohcco. Na, de go, niesteboazu. Galgá váldit. Mun sáhtán veahá dál álgit go veahkehit dan námiin. Mun sáhtán várra fas báhcit vuollái. Ja moinna YouTube sáhttá vuollái šaddat. Got dat sáhttá váldit? Makkár, oi, ferten. Dat ferte vuos ákšu dahkat. Just det. Die lea muorra. De čoaggit geađggi. Ja, no mun manan dáppe veahá geađggi iskat dáppe. Ja. Čorbmageađgi. Dá lea heampa muorra. Jaha. Dan ii sáhte de dohko stuorra ala. Duo ferte go čoaggit. Sáhtán go mun čorpmain niestebohcco váldit? Ja, jos don vel, dá lea dego geađgi. Gos, vel die lea. Mus nogai mu vuoibmi, viehkanvuoibmi. Vel dien váldit, ja. Ja. Gal leat garma dárbban. Na de dáppe. Vel die what the boain. Just det. Crafting, club. Go mun stone axe vel club. Oi, mun ferten veahá vel, mun de geađggi vel. Hammeriin don hukset. Stone axe dieđusge lea dat. Na. Ja. Mun ferten vel geađggi gávdnat. Ja. Dál. Oi, na go dat. Dál lea niesteboazu munnos dás. Gol, gol se. Ruohttá ja. Gosa manai niesteboazu? Doppe manná. Dál, gea! Mun manan čorpmain, hä? Mikä? Ii dulda gáidde nu guhkás. Duo man dat gárja viggá munnje muitalit. Dat gárgidii, dulna jo. Jo, ii sáhte nu álki. Ja mun gal árven, dat ii dat spealla daga čorpmain njuovvat. Ja. Manan gal guolástit. Manná. Na jo, mun dál lea, dál lea dat grealli, mun sáhtán stuorra. What, what, what. Mun lean vildaspiidni. Jaha. Cool, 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 cool. Gos don leat? Dá lea guoppar. Válddát don? Gos dat? Oi, dál lea, mun joksen dá. Gos don? Mun, gos dat sakkai de čormmastit. Mus lea veažžat dál. Die lea, die nie gal, die nie ihna go dahkat maid, dat lea beare hukset. Ja. Ja dál mun gal muhtinlágan lávu. Lea go darfegoahti. Na, boađes dál deike. Gos don leat? Vai die leat, jaha. Deatte M nu, deatte doppe dan visible to other players dan. Vai die lea? Nie. Doppe gal vuollin, deatte. Juo, mun gávdnen. De mun oainnán. Na, boađes dál. Dá leat dat raspberries, válddes deid. Jaha. Ja bora deid. Nu oainnát ahte iežaset go dan gurut bealde vuollin dan health alde. Oi, jaha, just det, no juo. No dál lea measta go Escape from Tarkov, muhto veahá álkit. Dá lea guoppar, váldde daid nai. De maid sáhtát maid borrat. Leat go dakkár noaideguobbarat? Na, in dieđe. Dá dat dus bázii. Jaha. Dullu, dullu, dullu. Geahča, mii vel, ráhkadan go mun vel ákšu. Ii, mun dárbbašan maid vel geađggi. Ai no. Uf, no. Dáppe lea, dáppe lea dat vildaspiidni, ja dat dan geahččá dál. Ja čorbma ja. Dál, helvete. Dulna jo. Dat gal jámii. Gea die boahtá muhtinlágan noaidi. Na mun sáhtán dieđus veahá suohččat. Gosa manai spiidni ol? Ja die lea raspberry ja vaikko man ollu. Juo, muhto gosa mu spiidni šattai. Ná, die ballá. Ii, goddáma. No. Nie, de. No, no. Dál raspberry ja čoakkelai. Nasta noaidediŋgga, mii munnje dahkat. Ja ii leat noaidi, dá mu gárja leahkit. Dá gal lea. Dušše báhce dievva, gea. Oi, ja gal, ja man ollu láttagat. Ja. Raspberry, ii go dat leat gahpermuorji? Ja. Ii, muhto dat, na juo, lea, ii, gahpermuorji, na ii go dat gahpermuorjin gohčodala raspberry. Mii dáppe gullo? No ii leat dat sáhtán. Dáppe nu. Jaha, ii. Ii dáppe lea. Ii, doppe soaitá gápmaš, ja ii. Mun ožžon munnje alccen ákšu ja vel dakkár klubba. Klubbain mun árven manná elli veahá. Galgá bivdit. Niestebohcco váldit. Joo. Mun de garjá, mun dakkas galgá girdit mu maŋŋel sáigge. Dál mun gal juo galggan árrana. Dáppe han sámit dolin leamaš. Dá lea dolos máttut dá. Gea, diet lea, hä? Gos diet lea dolla? Vai dolla dieppe? Vuordde, dáppe mun galggan čuobbut. Hilbes diŋga, vuordde dal. Gos dat mu... Ii gal, diet lea maid godde mii danne. Maid dal dáppe bargame. No, mun godden dan. Oaidná, dat leage mu givssideaddji. No. Jaha, ja mun ii imaštallan, mii dulen dat mu bigga gáská. Mii jurddašit miela sápmelaš mii vázzá dohko. Vieksábeassái bigga? Vieksábeasi sisa iige beroš. Dál lea gal rálaman. Dá lea soahki, birch, dat gal lea soahki, vápsi. Vápsi muorra. Jaha. Jaha, mun veahkehan du. Válttel dii buot. Dámma maid, ja ii dá. Mun veahkehan du. Dat lohká, voi dulen. Árvai, dat vuollái olbmot. Mun áhččen go lea, ja galgá čuoggát dainna, nie. Joo, dat lea dus buorre ahte go dat du ákšohommá. No, joo. Válddát čoakkit mu. Mun sáhtán dunnje dán. Doppe lei máihli, nie. Lea go dat máihli, resin, na, maid dal lea máihli, hä? Joo. Mii die boahtá? Na, lea dat bahá vuoi. Muhtun dieđusge. No ii dátsá, hui maid mun, no, stálut. Dá lea dakkár muora, na, dál dat, balčča dii. Diet dat duođai. Na, no. Jaha, gosa mii cegget na lávu? Ii gal dása cegge, mun oidnen galgá cegget lávuid. Na galgá cegget lávu. Muhto dat lea gitta gosa háliida lávu. Dás dat lea fiinnis, dá lea jalgat. Hä? Dá lea gal jalgat, joo. Na álgu dahkat, ii dá leat mihkkege. Jaha. Ahte geahččá go. Válddán veahčira. Dus oidno veahčira. Joo, ale. Joo, go dat galgá, Mihká, go dat galgá, dá mus lea veahčir. Na, muhto, joo. Deatte guvtteš. Joo, mus lea guvtteš die. Na, no. Ja de deattát mii dan gurut, iigo olgeš beale. Olgeš beale klikka. Ja. Oi, ja die lea, juste gal. Crafting, building, furniture. Oi, ja die lea, geahča duo lea. Joo, no das dat sáhttá álgit. Mus go eai leat doarvái muorat, mun sáhtán maidege dahkat. Joo, mun bijan dása árrana. Oi, ja dása ii mana, dieđusge ii mana cegget ná lahka dal, no aiddo, dat orrunbáikki. Na, gal dat manná go mii oažžut dan crafting. Ii, okei. Dál de. De. Mun galggan árrana cegget dieđusge. Gosa mun bijan dan árrana? Árran, ii go oaidná albmus, oaidná go dál, dii oaidná, hä? Dat orui orrunbáiki, hä? Fiinna jalga, diesa mun bijan dan mu árrana. Na, no, de oažžut. Ja mun álggán cegget dalle lávu. Ja ges dá lea? Beehive. Ai, ii dal gal. Ii dal gal. Dál gal, ii, mun sáhtán gula veahá eará sadjái vuolgit dal. Ii suova cegget ná lahka dan. Oi, jaa. Bassebáiki. Dá lea dat dolos sámi fápmu, dat ii suova. Jaa, dá lea Sámedigge, hä? Ja in mun muitán jearrat lobiid dan. No juste dat leage, joo. Jáhkán Sámedigge bissi. Ja lea dat dolos sámi. Go dás beassá eret dan, oaččot eret, mus oaidná dat leat diŋggat oidnosis. Klikka fas dan nuppi geardde dainna ja nie. Ii dat, mun jáhkán árrana eret. Go dat mun jáhkán árrana oažžut eret. Eret. No, joo. De fas deattát dan veahčira ja don, oi, nie, klikka. De gal, de gal, joo. Ja de deattát dan goalmmát. Jus gal dan oaidná, ahte Tarkov verisat. Leago Gájjá, leago vel Tarkovis dalle? Joo, mun vel spealan. Mus lea gal. Ii leat nu álki dego nolla spealuiguin. Mun gávdnen, joo, didnu, dego flint. Didnu dat lea oainnat. Ja flint lea buorre, dan fertet čoaggit. Gávdnen dan. Flint lea hui buorre, buorre ákšui. Dieđát go doppe mis lea Gálggojávrri davvelis lea Didnojohka ja Didnojávri. Joo. Mis lea maiddái Didnojávri min orohagas. Ai, na gos dat lea? Leago dat gal dat, na, seamma jávri, dat soaitá liikká, man birra mii sárdnut. Ii, ii dat sáhte gal, mis lea doppe Háldi. Háldi lahka gal. Ai, na dat han dat leage dat Didnojávri ja Didnojohka. Na, no, no. Joo, mun meinen. Ai, juste. Joo. Ja didnu han dat lea dat flint. Joo. Mii dal... Na die lea dakkár, dien don fertet álo hukset. Dan oaččot dan dego guovllus, go don válddát veahčira dal bajás. Jaha. Don oainnát dego dan huksenguovllu, man siste don oaččot dego bargat. Oi. Dien siste don oaččot hukset. Dá go mun dahken dien, mun sáhtán ná dahkat, dán háddjet. Mii dá, jätkä? Ja, mo don duon háddjet? Mun lean gal háddjet veahá jätkä hommegiid. Na, beassá Mouse 3. No, galgá munnje vehten dá, mo dat manná. Dat ferte, na go Mouse 3. Mii dat mouse, mii dat lea? Na, na dušše dego, dán musas guokte klikka ja goalmmát klikka. Na mii dat goalmmát? Dat lea goit diehtit mii dat goalmmát lea. Na lea go scrollas mainna deaddá dehe. Joo. Dá lea dakkár mii giisá dá lea. Ale diekko billis. Mii dat lea? Geahča mii doppe lea siste. Ja go dan galgá, ista guktii deaddit, nie. Mun raban, mii dat doppe lea? Dolggit ja njuolat. Moai váldit njuolaid do. Váldde, váldde, joo. Váldde duoid njuolaid, in dat mun dárbbaš. Váldde vel dolggiid ja njuolaid, dat lea buorit. Jahá. Ja dat gal maid, mis fargga goitge bohtet dat. De mii ožžo, geahččal dál billistit. Mun, mii dat mouse 3 lea, mun in vel riekta dieđe mii guhtemuš dat lea. Oi, dat lea scrolla, jahá. No joo, joo. No de gal. Nie. Ja láhtti. Láhtti, mii go fertet, mii játkát láhtti gal, vuoi dulen, duolbmá dego heasta duolbmá julggiiguin dihte. Joo. Ja gal. Ja Fubis, de mus Fubis ahte coachá dáppe, dahká mun in čilge go mun jo orun dan gáijjat máhttime. Ja mun lean Gájjoin dál, mun sámi simulator. Mii gohčodit cegget, ja mun lean jetkái dál. Veahá. Maid dál, ii leat go mus dievvan, go mun in sáhte váldit maidege. Na de gal dat dievvan, mun ferten álgit dan cegget dál. Jahá. Mis gal lea dakkár Norgga beal mearrasa, dakkár dohko sábeladda, mii dá lea, dá lea min geasseorohat. Boahtá heti eahkes njárgii. Dasa mii dahkat áiddi, ja dohko mii baldit buktit, eai beasa gosage. Ja de boahtá dámpa, mainna mii galgat johtit rastá vuona. Muhto borrat juogalágan biepmu. Mus orru veahá šlundume dat mu olmmái. Ja borramuš dá. Bora, lohká, dieid guobbariid. Gal livččii mii. Dat gal livččii dán spela meister maid. Ja nu orru leahkit duohta, Fubis. You can, maid, dat mu olmmái lea váiban? Gea, dat lea sillon. Dat ii nagat šat vázzit. Dat lea beare, duossa beare pingat. Jahá, okei, just det vel, na joo. Duossa 305. Jahá, okei, just det vel. Na, mii makkár dáppe go. Mus oaidná vel olu muorra. Bálkestan máde muorra, muorrabinná. Nie. De. Duolle mun bálkestan. De manan maŋŋá viežžat, juo. Mii dál galgat čuollat. Ale jalge metnama, dulen juo. Muhto gal. Ja dasa mii galgat gárddi cegget. Maid muitaledje ádját ja áhkut dan birra? Na gal ferte ná, mun muittán, ná dahke dolin nie. No, mun lohken dat lei ná, dat játkát guođđá dan. Dulen játkát. Ná billistit eatnamiid, he? Máhtán go mun nai dakkáriid bargat? Na, dus eai leat vel dakkár stellegat, don ferttet sii. Ja iigo dat Fubis, iigo dat muinna boađe speallat? Ja boahtá, dat vel. Na joo, doppe čohkká chatten. Orru diehtime vel olu dán spela birra. Muitala password. Dat Fubis muinna boahtá, hearrá, password. Sáhtát go árvidit, Fubis, mii lea password? Dat lea hui váttis. Juo. Na nu, dál lea mearridit gos don árrana háliidat. Jahá, na juo, oaččut dál. Dál galggat dan bargat. Gos dat lea ges, dá lea mu árran. Nuorat, dat galgá nuorat go mun, muhto dan. Gos dat lea hikan? 85. Nuorat, mun gal lean boaris. Dulen juo. Ii leat, dulen, na ii, dat lei veahá go nukstat, Fubis, dat lei idioma, dat lea mu password. Muhto galggan, dulen, bidjat. Na nu. Ja mis gal lea? Jahá, dat mii sáhttit. Ja mun ceggen ná lávu, jahá. Mii, oi. Dat ii šatta dego áibbas árbevirolaš lávvu. Gal mii dás dego. Mun in dieđe, maid dál dahkat diesa. Lávvu go buollá? Vel galgá diekkár, ja. De diekkár Venor enstangslávvu. Ja. Gea, mun gal dagan ná, gea. Diekkára go dan álggán dahkat, juo. Ná lávvu. Iigo mun galgga, vai maid don meinet dahkat? Ja gea, mun meinen dakkár lávu álgit, gea. Ja. Vel diekkár lávvu, dulen, ná, duo albma sápmelaš lea. Vuordde mun. Vel albma lávvu leahkit. Duo albma sápmelaš lea. Nie dál galgá leahkit, jos áddjá boahtá deike ja lohká: Mii dá lea vis? Ja das gal don dieđát, mun livččen bealkkáhallan. Dat du lávvu jo orru bissume ceaggut, he? Gal. O ja, jahá. Go mun gearggan vel deaddit. Vuordde, muhto mun galggan geahččat gávdnan go mun makkárge cakkiid. Ii, okei. Gosa mun sáhtán dán bidjat? Ii, mus eai oro nu cakkit, mus eai nu dán cakkit. Mehtera ja. Nie, oainnát, mus eai go mehtera, 2 mehtera cakkit, dakkár. Na na die leat seamma. Jahá. Dat ii leat gummibut go jorahit vel. Na. Jahá, dat lohká mun lean galbmon. Na, dat dárbbaš ná birget dat juo. Jo go dat sápmelaš galgá galbmot, he? Dolla gal gahččá gillasiid, dat lea gal. Ja boahtá moderna sápmelaš. Dat gal lea joke, he vis. No go, geahča dál. Dá lea gállolámpá. Dása ferte vel muoraid bidjat, hä? No ferte. Muhto gal duosta boađe. Goađi galgen ge dahkat ja missing requirement. Oi, mus eai leat geađggit. No, no. Mun jáhkán, ii, beriisa dat ii leat tarkkuuspeli dákkár. Nu gal máŋga geađggi dáppe. Just. Vai die lea min workbench, jahá. Jahá, pojat. Mun lean dál dás čohkkán nu geahččat. Diet gal lea beare heive. Večča nie, večča. Na sáhttá nu birru láhkai olu bargat. Sáhttá nuo bidjat, de duon ja de deaivat. Ja dál dego deaivá buoret, hä? Geas dat lámppu lea, gii nu? Nuo albma garra sápmelaš mas gállolámpá, Petzl dat vel lárven, he? Gal lea dieđusge Norgga bealde, dain lea ruhta, dain lea cash. Petzl, dat lea hárve Petzl-lámpá dat lávii. Makkár gállolámppat dáppe Norja bealde leat? Ii leat gal garra. Dat mu rievgoriehpa lea, ja dat rievgá visot, dat rievgá, sáhttá dan guovttit, muhto lea orru galbmon. Muhto mun veahá geđggiid ohcat dáppe. In mun gávdnan geđggiid. Doppe oidnen go eallu vel boahtime meara guvlui. Leago Gájjo vuodjelan dan ealu vuona rastá? Ii leat vel vuodjelan gal. Gosa manai dan maŋŋá gállolámpá? Leat de, de. De mun bidjen árrana die. Ii, mun bidjen lasi veahá muoraid. Jahá. Ii nagat šat. Maid don barggat? Mun ferten cakki bidjat dasa gaskii. Ii, mun sáhtášin gal njeallje, mun ferten dan guoddit muoraid. Ja mii leat duoddaris, dat lea vuotnabáiki, ja Jáppe biekkan. Ja mun ferten eanet guoddit muoraid. Ráhkadit ovtta dakkár goađi mas vuollin leat seainnit, ja de ráhkadit easkka dan lávvooasi. Nu lea. Juo. Juo, juo. Gal lean duolle ovdal bargan dakkáriid. Ii, sis mii bidjat nuo. Dan duohkái. Nie lea. Dál de játkát šaddá alla viehka, gal dieđusge. Dieđusge. Gal mun dainna hui máhtán dákkár. Dat ferte just álgit go... Ja, no, mun bijan dása ovtta seainni. Dá gal dát. Álggos vuos. Ja mun lean, mii gal leat sápmelaččat, ii go okto bargga suorui. Solo mun barggan. Espen, eará gal dat manná bures dáppe, oainnat mus Oge ja Gájjo leaba munnje ceggeme lávu. Mus reaŋggat. Dat mun gal, mun in dieđe makkár bálkká sihtaba dát guovttis. Ja bálkái mehkki eanet vel bálkká. Mii gal, na jalga heakna, ii dakkár heakna, mii gal sápmelaččat lávvu. No kuule, dat lea njáre, mii gal dat njáre geavahit vel. Joo. Ai, mii gal sápmelaččat gal cegge dohko gosa galgá. Joo. Veahá vierttaluohká dakkár meikka. Dás lea buorre bohčindievvá. Joo, joo, geahčča, podcast go bohčindievás vel fiinnis bohččit. Dál, joo, dás in viša duorásáittiid dá áiggun. Dál lea veahá davveli. Dás in viša duorásáittiid dá áiggun. Joo. Okei. Oaččun go maid de buorres? Okei. Gii doppe gullo? Okei. Oba lea Siiroks vel searvan dan min Discordii. Háliida gullat min ságaid. Mun ceggen dá, mun bijan dása duorásáittiid. Mun sáhtán, vissa mun silta workbench. Mun sáhtán duorásáittiid dahkat. Ja gal šaddá veahá beare stuoris. Mun in dieđe, mun in dieđe. Man stuoris galgá lávvu. Dat galgá čáhkat vallá ollu, muhto goit dás, go min geargan mearkka, min galgá rivgu vel bovdet ja veahá min verddiid. Gal ferte stuoris, dai. Dat min ollu verddiid ja visot rivguid. Mun geahččalan dál iežas veahá. Ii leat buorre. Veahá vitnjut gal dat min lávvu. Dáppe lea feaila. Ja, joo, dál, joo, oainnán. Ii leat feaila, ii leat feaila, mii dahkat ná. Ja šaddá váttis dahkat dáhki, fertet bidjat guokte bálddalaga, ja de duohon. Baňa, joo. No muita. Ja, ja. Maid dat reaŋggat muitaleaba? Ja nie guhkásge dahkat. Dáppe go manan olggobeallái lea min workbench. Vel gal duokko workbench. Mii ná mii dat, dál gal duorásáitti ceggeme. Ii, dat vel háliidii go duon bealde. Dál dat gal jalggai vel buoret dál. Oge lea veahá čuollan. Mun lean čuollan muoraid, gal dat bygge. Joo. Mun jáhkán mii fertet gaikut. Maid? Ovtta seainni geardde ja de rotate. De šaddá ila unni, Ánte. No gal de šaddá. Min geat, ovtta seainni rotate. No joo. Geahčča. Maid oidne makkár šaddá. Šaddá gal stuoris. Makkár dat, gal dat dohkke. Geaimma jorbbaš fiinna, he? Dolen jo. Mii sáhttit dahkat ná. Mii sáhttit dahkat ná. Just det. Muittán bearjus, mii leimmet gait spillen, dat spillá alla olu farmma. Mii eat leat čeahpit huksejeaddjit. Ojá. Mii leimmet huksejeaddjit, no. Mun vázzen maŋis ja Timo galbmii. Ojá. Mii dat cegget seainni ja don rađat dan seainni. Geahča, mii dat dahkat gait. Mii dahkat guokte dakkár jorba. Buorre lea go leat presideanta, iige insinööri. Ja dat buvttii munnje vel lasi muoraid dál. Dovre diehttimat gait, dat árven dárbbaša veahá. Mii, joo, na mii dat gait gal dán dohkkemirdda mielde. Dat gal šattai buorre, lea láhtti. Galgá dieđusge. Ja láhtti mii dahkat. Mun álggán dasa. Dagan dáiggun jalga rastá láhtti. Vai sáhttá go čuollat eatnama viekka mus láhtti dás? Jahá. Nugo geahčan gokko lea badjelis, go láhtti boahtá lea jalgat. Jahá, na mun gal joatkkán láhtiin. Gokko dat hárrangage? Na gasku han dies lea. Gokko jábu láhtti. Jahá, na, eai mii sáhte čakke bidjat gasku, ni. Dohko ovdal lávestallan go dieđát ahte muorain lei gánná dahkat olu. Láhtti lei gánná olu dahkat. Lea dahkat dalle spektaakkelia. Ja doppe lea geime dan gait dás huksama. Sáhttet mulle noainen Guovdageainnu lávitta. Ja Johkámo, ja Johkámo. Johkámohkki márkanii dat lávii dakkár lávvu. Johkán lávvu dál. Na, ii sil dat gullo siidii ja lohkame dat galget guossi ja nissu. Ja verdde rivgu. Galget dievva čáhkat. Mus nohkket, mun, gal mus vuoimmit vai nohkket muorat. Joo, ii, mus mu veahčir billašuvan, jahá. Mana dohko workbenchii ja divo. Na just. Mii eat vel dan dahkan albma. Workbench. Ferte dáhki leat, joo. Dien workbenchi, mun máhtán dien workbenchi mii dahkat. Crafting station needs a roof. Joo, mun ráhkadin, nárgii gal leat sáhttit ráhkadit. Dasa mii ráhkadit jávregáddái, dasa buorre divvut. Nii. Crafting. Hammer. Ja dáppe gal lei hiilbáhus. Mun gal dagan ođđa veahčira, mun in gille álgit divodit. Mun gal in dieđe, eai mii vieđa dása nuppi uvssa. Beassá guovtte guvlui johtit dás. Joo, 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 joo. Ahte go galgá. Nie. Vai duosireddit. Jahá. Dás váilu láhttebihttá. Hä? Ei, dullen mis dan lávvu, hä? Manná go dáppe loktet eatnama? Aha. Ja. Ja. Dáppe, dá nubbi, dá lea, dá rivgolávvu, dáppe loktet eatnama. Mun lean, dat lei mun dáppe, dat lei mun. Dá dego loktet ilo lea dáigu, dás gal mun duđan. Geahča dál! Tulen jo. Hä? Ja mii dál dahkame, Gáje. Mii dies lea. Dies lea gal girrun. Sii sáhttá dakkár, dakkár, ja, dieđán. Dakkár. Ferten bearbe, mus lei mális doallan. Na, ja, na, mun sáhtán dás orun dun jarran besset. Beasa borrat. Gos, dá duol, nie. Campfire. Mus eai leat diŋggat, go dullan ferten geađggi vuos vuolgit. Lea go, Gáje, lea go dus makkárge geađgeákšu, mii sáhttá geađggi čuollat? Joo. Gánne mus didjiide dáppe. Ja, oi, na, eat mii dieđe. Dáppe gal lea mis leamaš duollama njeaidá muoraid. Mii dál stump. Ojá, jala, ja, dieđán. Gohte lei, de dávviriid galgá divvut. Divvut. Joo, divvut. Dá mun dá. Ojá, dá lea lehki, aha. Dá don gal beasat go divut. Vuorddal. Gohta mun, ii, dá mun gal bálkestin dan. Okei, na joo, ii malda máhtán gal dahkat. Ja. No. Mun máhtán dahkat, muhto mun dagan ođđa. Vai mun selgit. Muhto mun ohcen geđggiid. No dá mii galgat vel dahkat seŋggaid. Ođđa go sáhttet boahtit min verddet. Joo. Ferte veahá plánet, muhto na go dá dahká. Vuorddán, mo gánnorin geađggi dáppe, dá lea geađgi hun. Bođii, mun orun ahte dáppe diŋggat. Stone ákšu. Iŋgá mun gos mii, vaikko geađggi dat mun lean gávdnan. Máhtán dieid lea. Flinta. Ii, mun ja gávdnen juoga, mun in dieđe mii dat lea, vai bálkestin go mii. Flinta lea maid gávdnen. Jaa. Eai leat geađggit. Dáppe lea dušše flinta, nu mun dutun. Ii, mun flinta go rievtti mielde sáhtán dahkat. Ná, buorre ákšu ja arrows ja. Oi. Sáhtán vaikko maid. Muhto geađggi mun in oro gávdname. Mun jáhkán don oainnát, ii duo, mun jáhkán don oainnát go geahčat Twitchin dan stream info, de oainnát mii spela namma. De dál mus lea ákšu. Na, nu. Mun sáhtán veahá čuollat die geđggiid. Geađgi, galgá dahkat, du sáhtát. Ja nu galgá. Dá lea muhto die lea geađgi. Dá lea geađgi. Gos dat lea? Dieid galat čuollan. Dovden dušše ákšui, hää? Dáppe oaidná mearragáttin dakkár geađgi, go čuollat geađggi boahtá, vai boahtá dá vel muorran. Jos oaččut vel čoskkuin. Dá lea guokte geađggi. Gos? Gol? Die, na oaidná go eatnamis báitá dakkár unna nástážat. No, muhto mun gal válddán dan geađggi. No váldde, no, dakkár. Ja lea galgan dáhki dahkat, mun dagan diekke beallái. Makkár dáhki váldet? Thatch roof. Joo, mainna dat lea, joo. Muhto nie, muhto ii mana. Yritän, muhto. Na go mii sa uvssa oažžut? Ja anda let's go juttaddamin. Nie. Gohta uvssa oažžut, uksaráigái. Man. Oažžut uksaráigái dáhki? Na, joo, joo, mun dahkan, na. Okei, veahá konstaš. Missing requirement, mus nohke muorat. Joo, joo. Dulnna jo. Mun veahá čuolan muoraid. Mun bálkestin dá muoraid. Gul. Ja du luhtte vai? Na go áidna vel, ma lean dahkan dál. Mun sii dáhkki válmmaš. Ja mun sii miehtá, mun lean boradan. Jaa, joo, joo. Borgu vel. Dulnna. Gohta dat ii leat dat badjebeali ožžon. Ortnegii? Ná, joo, mii dál álgit dan dahkat. Geavahit go seamma dáhkebinná vai? Ii, mun ferten geahččat, muhto liksu. Jaa, nu. Ii biehtá seamma dáhkebinná. Seamma vel. Ja gos dat lea čuođi dan go bissu vel doppe? Na, mun viggan, na, in beasa, mun in beasa bajás. Na vel ráhkadit. Oi, ráidalasa gal dás ii mana dahkat, dulnna jo. Dat lea albma sámi simulator. Muhto han fierrá vulos sáikki, oi, oi, mun joatkkán dan ráidalasa. Jaa, na de gal. Dat albma sámi simulator go ráidalasa ii mana dahkat. Gohta duo. Gohta de. Duos lea gaskki oažžut. Gohta dat lea gáiđa, muhto gáiđa go manná. Ja ogo loga juo leahkit čurbes. Čurbes. De lávejit Norgga bealde sálbá. Mun in go bargga daid bargguid, muhto gos sáhtán diehtit. Na joo, no orru gal leahkime. Rievtti mielde hirbmat váidalit ahte ii máhte bygget. Just manná mállása borrat. Gohta dat lea dies ožžon dalle. Mii áhkame dan mu ráidalasa váldit eret. Nie. Na vel lei dahkat ráidalasa. Nie. Nie. Ja mus ráidalasa ovdis ahte, nie, na mánde hier. Nie. Dullen gohta dás, ge sáhttá dan gitta. Mun oaččun gitta. Doivon Johkamohki márkanii, mun lean gullan. Mun oaččun dás, gohta lohken gitta, ahte. Ain dili. Gal, ieš dat siidda ii bargga, gal veahá. Gal veahá, ja dat ferte sorni, go ain mus báhcet dat ráiggit. Go vuodii dullen gohta dat lea gal ožžon dan gal. Na, mun lohken, dat orui ge, oge veahá bilkideame olbmuid. Dat gal lea juo buorre dahkat. Vuot, muhto sisa geahččat. Vuot, gal lea lohkat, ja dákkár árran, dat lea albma Johkamohki márkana gal lea. Dat galgá ne gárra olematta buollat guossi. Vai vel bođii guossi, muhto. Láhtte vel duot. Erte diks vai buollá dat guossi. Vuorddán mun dagan dábeallái, gal Johkamohki márkana árran. Gos dás galgá boaššu dahkat, lea gal dakkár diŋga go boaššu dahkat. Furniture, na dál, gii dat. Giissá mii bidjat boššui. Ja, dat galgá gal boššui. Ja, mun bidjen nie gasku, na oidno rivgut ja dat fertejit, dat eai dieđe, eai sáhte vázzit, nie. Na, ferte ne bidjat nie, ja dat nie goit, dat ferte. Na nie, ja mun nie veret, dat váttii, dat vázzet njuolga dego boššui, báttelávkkis, dat bijai nie. Ja ferte moadde dahkat goit. Nu, ja duo lea nubbi, enne mus nohke muorat. Na mun veahá čuolan muoraid. Mun viettán ne. Sáhtán gal, de mu ákšu burjai dál. Go dunnus dat workshoppa dus. Joo. Ja upgrade, muhto mun geahččen go dan vuos upgrade dan. Vai de boahtá, álgá stállu, noaidi, vai mii juo? Vai dearpalon dutnje mu soppiin. No, hus. De jámii dies stállu. Dáppe lea hivá stállu dáppe mearragáttin. Ja jámii dies stállu. Eai orron liikome go mun čuolan daid muoraid. Dullo na belohahkii binná mii manná, juo gearddi go čuolan dat manná dat. Gera dat nugo. No, jos dál lea veahá dat. Gohčodit man, leatgo vel orruna munnje dahkan? Hää? In dieđe, mun bargan man hašši. Dat lei ain gáijet mii oaččuin dáhke ortnegii duoppe. Dan nuppe lávvui. Ja mun in dieđe, dat gohčodit dagai. Gainna go mus rabas dáppe dáhke. Gohčodit mun gullu garjái. Bijan, mun dagan dola. Sáhtát máliestit. Nie. Ja ma dii buollá dat min hommet dán. Nie, han ma buollá gal. Gal min dá oaidne. Mun sáhtán dás geahččat dan dola oaidne, gohčodit man. Gáijoga gal sil dáppe dolla absolutt. Na, dat bohte. Na, mun boađán dat. Ojá, ojá, dát lei veahá, dáppe lea eanan veahá vuollin, dat lei veahá láhtti vuollái. Njuolga dan dola. Nie, ma dál njuolga. Ii buole mis dat lávvu. Ii buole rivgu ja vierda, ii buole lávu siste. Vai vel oaidne. De! Geahččat? Geahččat, gal lea bidjat mun juo dola. Joo, tietenkin. Ja dás dat oaidne mis vai vel dáhke. Dáppe lea gaskalanjan dál. Gohčodit dies, muhto na gal don dullo seaivon. Veahá dobliga bidjat. Ja nu seaivon, ja mun rekta oaidnit. Na ferte bidjat čuovgga. Olbmot man in gallan, peaččala, ja mun in luoitan peaččala. Ai, dat mun lean galbma, go leago mii son dola. Dat juohke sárvá reállágan go nubbi. Nugo lea. Nuo lohket. Leat go ollu spellen dán ámmegga? Vihkkalat. Dego dat olu vel gunnán. Na, gal dat gal lea. Várra. Ja, mii speláme dán olu veahá galláni, sitten loppu. Na ja, bures boahtin deike guossái, dat gal lea. Vuorddán, mun lean dahkan dás juoga min dan bures. Vai mii geahččat? Vuorddán, jo, gol. Dovllá jo. Sáhttá iige bohte guossit das stuolu. Ja. Ai, de beallái vel stuolu bidjat. Ja, ole vel bassime, mii dolle bassime. Márffi, mii máhttášeaŋggaid dien. Ja on sáhttá bassit dal diŋgga, dus ahte oidne ča biergguide. Ja, no bijan veahá mállása. Ja dáidda dieđusge gánnáha vurket dakkár diŋgga maid dál. Na mii dárbbašit, dárbbašit. Na visot dakkár jođalaš diŋgga. De ruđiimet gánnáha go biebmuid doallat mielde. Ja dieđusge Ja mii, mus in, bikket das ii dohko. Mus in lean nu dievva, hii. Na nu, de uskarvan, valtterti. Oaččo go makkár dat, nie. Go maŋŋá málddit hir? Nu. Eai dieđe per. Mii dat ii vuolgán hir, vaikko mun dieđán. Dá mun ottán duinna. Jaha. Ojá, Necktail. Mii dat mu garjá mu juttui. Kanskje duo galgá váldit fea. Mii dien. Mii duo geađgái. Nie, ja. Ojá, nie, nie, dieđe buorre juttu. Go dat ovdamin? Mun dál lean veahá. Oh, sámen dihte railing. Mun ii šunni huelge. Muhto go mii leat dás dahke? Beasan ráhkadit dakkár čuokkit. Just det. Na mus lea veahá resin, jus álat. Mus lea tsiedze. Dat gal lea. Gottan beare oppe veahá. Ja, na go mii leat dás dahke gaidit? Na, na maid dahke. Go bidjat ge duoras muora, juo, vai? Ja dakkár, muhto go. Sáhttit go mii husat váldit hirt? Ja bidjat duoras muora? Mus lea muorra. Leago mus veahá? Mus veahá dál, jus álat. Ámpo čuollat vuolgit. Ámpo čuolla. Sáhttá muora dasa čuollat. Muhto manná dego, sáhtán go mu, ja, de mun sáhtán flint ákšu ráhkadit, na dego. Dárbbašit mu Nie. Sáhtán go mannat flint ákšuin duolla sohkit? Ná fertet. Gii dál dahkan bálgá dás? Mun. Dat lei dat min máttu gal árven du garruin vuolebussi. Gille ovtta sogi dihte, gille nie roggat. Dál lea dat jätkä, mii muittán. Na jo, just, ja, jo, nu lea dat. Ja ma čullen, ii dat rábai, ma čullen. Čullen. Ná, okei, go boahtá veahá dás. Mii han ráhkadit forge? Forge gal. Kop. Oh my god. Mun in beasa divvut mu diŋggaid. Mis ii? Nu lávii leahkit go juoga makkár márkaniid vuolgá, lávii veahá váilut duohta. Dego mo don beasat divvut? Sii ahte doppe nuppi serveris divvut. Gal lea, gal lea, joo, bargu. Joo. Jaa, gal mun birgen. Vai dá ii beasa báhcán olggos sisa. Ai jo, nu, dá mun galgen divvut. Joo, muhto dá ii beasa báhán olggos sisa. Go dat gal gugge, na. Manne. Ii go ain, mun dahkan dáhki. Dat lea ain dat mu dáhki. Oi, main dat mus gahčai FPS, gahčai viđa, ahte mii dál dáhpui. Oi. Mii dál dáhpui dán spelii. Ja, mun dál gal gehtan. Ferten geahččalit go mus mihkke manná ma dáppe. Mus ge FPS vákstta gal unni, muhto mii dál dáhpui. Main de nárgi. Mii main de nárgi bargá. Dulnna jo. Ferten gal mo, vai siis mo restartten dál. Se gal dál olggos de. Joo. Joo, ja. Mii dál lea. Go nárggi salgii dáhpáset. Mun geahčan settingsiid rievdadit. Mii geavvá go mihkkege. Ja, mus lea 9 FPS mus. Leago min dahkan ila stuorra viesu? Leago min ila stuorra viesu dahkan, mu dihtor ii nagot, dat ii leat dohkkán dat homma. Na, siis mun geahčan, vai dat lei, go mun dahken diesa dáhke, dat borre. Ii, mus lea 8 FPS. Na, go ja, čad, bare restart. Ja mun geahčan, ferten restart. Vii 3 FPS. Ja, ja, ja. Ja go mun, mun restart. Ja, dat lei sama spel. Go mun oaidnen dat hirbmat álás dan birra. Hirbmat álás dan birra. Ahte gal lea buorre speallu. Ja rubehan cahkkámin. Hä? Ja gal dat juo nu ahte mus billahuvai olles dat hommát. Amma juo dat gal ii cahkan. Ii cahka šatge. Okei, geahččalan Control Alt Delete dan mas. Juo. Geahččalit vasakit. Oaidná dál. Beassá go. Ii, mus gal crasha olles homma. Dat ii gal hálit. Ii hálit oaidnit. Ii. Nope. Joo, ii cahka ollenge. Beasan dien vuosttaš logotypa meattá, mun gal beasan. Muhto ii šat. In beasa das viidásit. Jáddadit dan spealu. Oaidnit, dál lea orjuga dat, maid geahččat. Ii. Ii hálit. Valheim.exe. Jus mun oktii vel geahččalan, jus ii cahka, mun ferten dihtora cahkkehit ođđasit. Oaidná maid lohká. Ii. Dat beasai vuosttaš logotypa meattá, de dat darvánii. Juo. Mun cahkkehan dihtora ođđasit. All right. All right, dat ii ádján nu guhká. Mun sii dan Discordiin go cahkkehan ođđasit dihtora. No niin. Jaha, ja nu han dál de geavai. Somá lei nu guhká go bistii. Dat min Johkamohki márkansimulator. Oaidná, oaččun go mun cahkkat dál ollenge. Ja leaba gal Hogi ja dot guovttis doppe. Dáppe sai doppe sa leahkit. Áigá juo leaba mannan. Ja mus ges dihtor cahkái fas, sávvamis, hä? Geahča, mii dáhpáhuvvá. Nii. Dál de oaidná maid lohkaba, leaba han doppe čohkkáme vuordime, borrame. De oaidná, beasan go mun dohko. Ii. Na, hallo. De. Na. Dál de oaidná maid lohká. Ii, mun jáhkán dat dán jahkái, dat nogai min Johkamohki márkan dies. Dat ii velge cahka. Gal mun sáhtán host servera, jus dat ii duoinna lihkostuva. Dat ii oro munnje lihkostuvvamin. Muhto Johkamohki márkana joatkit soames beaivvi. Ii dat hálit, helgera juo. Manne dat ii hálit, manne, mus lea oainnát dihtor veahá billahuvai. Nu go? Juo, mun válden galbma dihtora, válden vissui ja cahkkehin, das billahuvai báhtter. Ii, de mun bessen čađa, okei. De bođii Valheim logotypa. Dat ii leat eske boahtán. De. Dál mun lean beassan diehko, mun manan fas dan mu serverii. Community server. Password lea seamma go ovdal. Juo, dat gal. De joatká Johkamohki márkan. Dán jagi, dál lea dat virtuála Johkamohki márkan, mii dulkadit geahččalit lágidit. Dán, go dán lea hipmi dan ovdal? Dán lea ges ovdal min, Johkamohki suohkan. Dat lei goit sii Valheim, dat ii oaččo gávdnon nugo. Iige dat leat easka dán vahku boahtán. Vissa moadde vahku leamaš. Ii leat nu guhká gávdnon. Joo. Gal dat lea várra nu gávdnon spealla. Mun lean speallan várra guokte vahku. Oažžu, dat gal lei gal ahte Johkamohki márkan ahte doppeltagivvunii. Joo. Dat ádjánii gal easka guhká loadet. Mun oažžun ide. Ja mun oainnát galbma dihtora válden vissui, cahkkehin dan dihtora, ja livččet galgan gullat dien jiena mii, dat gal lei dego dološ dieseltraktora cahkkehit. Nu go. Ja. Ui. Mus lei FPS dušše 13, dat loktanii, hä? Ii. Ja mun ferten geahččalit mus grafihkka dáppe juoga mii ii. Juoga jáddadit hárvin. Na sáhttá ahte server, mus goit server, seamma guoski. Joo, ja geahča, dat lohká gal, mun veahá lohkan doppe serveris go ahte das lea veahá hástalusat go leat olu olbmot. Mii gal leat bures beassan speallat, mii leat leamaš viđas. Leat go mii jur nu olu olbmot? Leahkit, muhto. Mii gal golbmas leimmet. Joo. Ai dat server, dat ii leat mu dihtor. Ja. 14 FPS, mus dál mun nagodin FPS loktet veahá. Geahččat jáddadit visot dáid liigediŋggaid, oaidnit mii dáhpáhuvvá. Mun gal vel unnidit resolution veahá. Geahčan unnidit. Na go, ábuhii gal dat diet. Ja gal dat mus 30 FPS, dohkke, dat ii leat nu bahá. Dat ii leat nu bahá, mus 30, ja dat ii leat nu bahá, hä? Muhto lea mearkkaid. Nu hei, dat sáhttá geahččat gal lea sáhttán somá. Náppá goit dalle. Leat go mun, is mii nu server. Beassá go sisa? Mun dal geahčan. Mun goit dahken dan maid galgen dahkat. Ja, na mun joatkán dáppe bigget. Veahá njoahci gal. Muhto dat video settings. Ja mun lean bidjan low visot. Visot low, háralga bo ja leaskat. Mus visot low ja jáddadan visot. Mun geahčan bidjat 720. Veahá unnidit dan oppløsningen. Na stuonda. Ii ábut dat. Mus ii leat, mus unnidin dan oppløsningen. Ii ábut datge. Dat lea várra measta serveris. Hä? Leago jur nu? Ja. Mun gal bijan fas ruovttoluotta. HD, full HD. Dii leat go háraldat nu viegga. Mii dál? 10 FPS. Álgii. 10. 10 F, ovcci. Mus easka ahte, de ovdal go bohte mus lei 15. No. Soaitá gal veahá hástalus dás gal. Veahá hástalus dás gal. Ii leat nu čáppat dat spealla. Dat lea min lávvu, dat ii nu muittut Johkamohki márkaniid dat. Mun bijan, dat lea manne bidjan dakkár soft blur, ii gal soft blur dakkár setting. Dat, gos mun oidnen dat lea. Mo illen sunshine, dakkár bloom, depth of field ja soft particle. Dat lea veahá Johkamohki márkanat, go veahá, ahte hui dipmá oaidnu, dego livččii veahá dálkasa válddestan. De lea oaidnu viehka, oaidnán dus man oaidnu jolge jávká ja. Vel dal dahkan. Muhto dal du geahččat. Mun dal divvun, mun dan, dego dan geahččat. Jahá, na mun geahčan dan. Dal gávdnen dan servera. Ii gávdnan servera. Ahte láve ain nu álki gávdnat dieid Johkamohki márkana lávuid. Álo. Muittán lávga gárgá, no muittán olbmot. Gii deaivá, ja dat lávuid. Deaivá go duoidda lávuide. Juo. Nu lávuid galgat. Mii mus duoppe. Mii, duot ii šaddan nu fiinnis go dat duoppe nuppe bealde. Dat lea ain olggobealde. Dat ii leat ain gasku, dieđát. Dieđusge geahččat mo mun oaččun dien. No mii go de han gaskkalatnja, ain ii leat jur gasku lávu. Dat ii šatta seamma fiinnis. Ja, nie. No, no. Álde gal lea buorre. Ja mus 20 FPS. Mun vel duohtan das geahčan du. Muhto dás ferten dáhki, dies, mun. Beassá go čađa viehkat dáhki. Beassá. Easka vai mun dahken dáhki, mun in beasa čađa. Beassá dat. Mun gal beasan. Ja dan bealde ferte veahá njuiket, go don darvánat duos. Oi, ja mii gal, iige manne bidjat dakkár oanehis dáhki. Orru oainnát dakkár veahá oanehut binná. Muhto ai, ja, oi. Gal speallat PUBG, gal dat gal bygge bedre, mun gehččen streama. Ja. Muhto, ja. Muhto spealan go mun nu guhká, go mus lea 10 FPS. Na joo, mii gulahallat. Joo, gal mii gulahallat, joo. Na, dalle dieđus. Na, ja. Veahá váiveahka, de veahá antiklimáksa dahkat mun. Na hei, na fiinna lávvu lea, no, nie. Dula na ja. Na gal šat, dat fertii gal geahččat divvut. Okei, dat lea hui várra manne. Oi, dál du, dál du. Oi, dat máli dan. Ás máhttá seŋgga ne omstit. Mii dál bargame. Ale fas, joo, lihttá dál dat máttu, du garruin. Na mun veahá ferten, ja gal lávejit sii boaldit maid, dál šaddá buorre suoidni. Joo, dat lea vissa buorre guohtun dihte. No, ale, no, mun lean ain mearragáttis. Buorre. Gosa moai galge munno doaresáiddi cegget? Na, mun gal sáhtán dieđusge. Ja mun ferten dan dahkat, ja. Dat taktihkka go guhkes seibbošat. Joo, na, dahkat seibbošat. Ja mun ferten doaresáiddi bidjat, man čađa luoitit, girdnui bidjat, mearkun dihte miesi ja. Ja mii dáhpui, muhto lea gal stállot mu. Na, vaikko doarrut. Mus lea, mun luohtán, 10 FPS, ii leat nu álki dušše doarrut. Ja mii rieppu. Gal dat dušše gal orru ja orru gal áibbas beare fiinnis, dál hoidá. Na, gal dat fiinnis mu geahččat, nu guhká go mun in lihkat, dat lea ortnegis. Dás mun attán du geahččat go dás dál cegget dan áiddi ja. Mun ahten dás veahá dievá nala. Attán du veahá láidestit dás gokko áiddi bidjat ja. Dál ferten njárgii, duon njárgii ferten áiddi bidjat dákko lahka, dákko bidjat. Dál lea juo áigu mu bokte. Jaa, mun lean veahá dáppe daid jalgemin dál. Jaa, buorre lea jalges, šaddá buorre gárdi. Jaa. Mun gula vuolgit biestit go buorre lea biestit bohccuid, mun veahá guođohit. Guhtot dál, biestá go juo lea maid gobbargorahttit. Ožžot go juo veahá heakka. Ii leat goit geainna dus. Ja dá mus lea ovtta gaskkas 1 FPS. Hä? Joo. Oi, sambar. Na, gal manná bures, manná geahččat du go barggat. Mun in mus makkan lihkat, ii leat. Ii leat miksa maid. Geahččalasttán grafihka loktet. Maid gal FPS deaddá. Ja gal mii fertet gal geahččalit eará háve. Eará háve de. Ja nu mii fertet. Ja sa de mihkke. Buorre eahket, Jostaka. Na Gáijogiin dás letne ceggen. Ja letne áiddi dahkamin. Ortnobaan vála gábun. Vai mus, Jostaka, mus dás spealus fáhkkestaga gahčai FPS, ja mun in riekta dieđe manin. No, mun sáhtán nu geahččat go Gáijot dál bargá. Ja dakkár áiddi gal manná dahkat. Jaa. Ja die lea viegat mielde, dás lea dat motion blur, go viegat mielde, dat lea streahka go manat. Jaa, jaa. Joo. No, mo son dien bastálii dan divvulit? Mun jáhkán manná, mun gal geahččan dihtora cahkkehit ođđasit. Dat lea juoga mii dáhpui. Mun jáhkán, dat lea maid mu, Jostaka, dat lea Valheim, vel ođđa speallu. Die lea manná streahka manai mielde. Vat vierkkan du guli, no. Mun in dieđe go dat álggii, mun ledjen dan dáhki bargan, fáhkkestaga. Hui fáhkkestaga. Ja mu dihtoris gal eai leat makkárge imaš jienat. Dego duolle go mun cahkkehin galbma dihtora. Ja mun, Jostaka, na Gáijogiin dál munnos lávvu, lávu ceggen diekko mearragáddái, mun njárgii galgá bidjat corroga gárddi. Gula, Gáijot, dál de gal orru veahá. Gal munnos lea veahá stuorát eallu go dat. Oho. No, dál de, veahá gal. Joo, ja sákra gal dat munnos gal eallu. Dat gal ii, dat gártá go ságan go guokte heakka. Munnos gal dat buoiddes bohccot. Sákra, ja dása ii gal dat guokte ronu čága dása. Joo, joo, ja sihtet sii meari, merra álge. Sihtet sii nu gárre, mii dieđe, iežas ealu lohkat duhái. Nugo sápmelaččat dábálaččat. Lohká nárkisur, okta áldu, rávččat. Munnos gula vuolgit čohkket. Ja barggu gula mun. Mun in sáhte vel ovdal go mun logan dan mu hommiga. Hommiga dá, mii dat RS lea, Jostaka? Mun in sáhte vuolgit čohkket ovdal go mus dat FPS:t buorránit. Dál mun gal sáhtán nu geahččat du bargguid, du. Ai. Mun geahččalan. No. Mun sáhtán geahččalit, jus mun dagan server, leago stoppe dakkár. Mun sáhtán oaidnit. Joo. Jostaka jearrá, leago dat dego RuneScape, mun in leat goassege RuneScape speallan. Mun in leat speallan nu RuneScape. Dat lea várra, leago várra, ii nu, dat lea role gaming. In máhte nu čilget go in leat speallan RuneScape. Jaa. Dat lea dakkár survival-lágan speallu. Mun lohken easka, lea measta dego Escape from Tarkov, muhto veahá álkit. Eai munnos galgga dakkár gula girdnouvssat leahkit, dat lei. Oi, ja gal sákra gal, munnuide go dábálaš girdnouvssat gánnáhit. Ná, ná, on teahte, nu stuorra áldu, ii sáhte bidjat dakkár unna girdnouvssa, ii bidjat. Ruht, ruht, na láhkai birra, dat ordagesusa. Ale, muhto dat galgá leahkit. Ahte gal galgá. Muhto dat lea, just dat lea, mii leago dat speallu, dat lea Rust. Dat lea dego Rust, muhto veahá dološ áiggi. Leago dat Rust? Dat lea veahá dakkár survival-lágan speallu. Sus lea dakkár, sáhtát gal cegget, dahkat viesuid ja birget ja. Ja dál go bidjet mu girdno sisa, ja mus ges nu heajos FPS, mun in beasa badjel áiddi. Ei, helge. Buorre lea, cegge áiddi. Ja doista go FPS, na vulge čohkket. Ságar moai vižže ealu. Gal dat oidnet olbmot, makkár lágan eallu munnos. Ai. Joo. Dat lea ain bohčin girdnu. Oi, dál munnos bohčin, bohčin. Dies moai rátke, dies, dás dat stuorra girdnu. Ja, na joo, just. Oi, dás moai bohče, jaha. Iigo moai dies vuos váldde, ja gokko bohče, duot go njárga. Ja, oi, njárggas moai bohče, doppe, doppe. Doppe lávvu, doppe. Ja. Njárgan go galgá dahkat. Na joo. Dál vuoi, viegai mielde, streahka, viegai mielde. Na joo. Ai joo. Ai, mun in dieđe, nu lea dahkat. Joo. Ja hearrá, sáhttá nu ollu dahkat. Ii. Muhto lei eará mas PUBG, manná gal PUBG speallat, go mun lean vuollel level 40, mun in beasa dakkár ranked game. Mun gal dat, manná dat dábálaš mode speallat. Muhto beanta dat botat. Dat lea gal nu somá. Na gal doppe leat dábálaš olbmot. Ja, na joo. Go gottát ollu olbmuid, dat lea heajos loot gal, muhto gottát ollu olbmuid nu ranket bajás 80:i ja beasat ranked game speallat. Ja gal lea 40 ranked. Vai leat 80:i lokten? 80 lea dat. Vai lokten. Ai jaa. Ja, na gal mun sáhtán geahččat PUBG. Áhččá vei. Ja, no mun jáddadan dan hommá. Mun in leat guhkes áigái speallan PUBG. Na, gal dat manná. Ja orru juoga boastut mus, dat ma hui, jáddadit dan spealu. Ii leat dakkár nugo galgá leahkit. Ahte gal dološ vuoimmit lohke, dat lei galgat gula dien speallat. Na manná mii vissa, dat gal veahá bargan boastut dien álggus, dat lei billistit. No, dat lei, dat lei. Don it muitán jearrat lobi dien njárggas. Ja, dat lei juo, dat lei juo. Na mun goit cahkkehan PUBG. Snap lea ohcat olbmáid, ahte golbma olbmá ohcat. Galle olbmo dat sáhttet PUBG speallat ovtta joavkun? Leago njeallje, leago maksimum? Joo. Jaha. Na dál. Muhto dus PUBG doaibmá? Hää? Muhto dus dat doaibmá? Dat mun gal jáhkán doaibmá buorit. Dat in dieđe, mus soaitá gal dat dihtor billuvvan. Dat soaitá gal dat leahkit. Makkár mun sáhtán mu dihtor, mun lean ovdal sáhttán ahte, mus lea laptoppa. No. Gaming laptop. Mun lean ovdal sáhttán ahte, mii namma leago overclock, mus dakkár overclock software mii gullo dan dihtorii. Muhto dan in sáhte ge dahkat. Vai go dat jáhkká mu dihtoris ii leat bátter ollenge. No. No mun sáhtán overclock. Dat lea dat mii lea, doppe lea juoga mii lea billuvvan dan mu dihtoris. Ja dan PUBG cahkkit, vai mun in guhkki áigái cahkkan dan, dat ii hálit doaibmat. Mii lea goit. Dál de sáhtii vel dat Discord nai heaitit. Dat gal lea mu sivva, mun váccán doppe. Oi, ja dušše Bluetooth headset. Joo, ja. Go Tarkov doaibmá. Dat gal doaibmá vel buorit. Dat gal lea stabiila mu dihtoris. Vaikko mus dat mu bátter veahá. Dat rievtti mielde jáhkká mus ii leat bátter ollenge. Dat lea ain dat, sorry, mu sivva. Mu dihtor jáhkká mus ii leat bátter. Dál viggan cahkkit dan PUBG. Mii orru mannamin buorit. In goit vel ožžon ala matchi johtui. Ii leat dat imaš, mun máŋga, mun jáhkán mun golbma mánu cahkkan PUBG. Jos dahká ja Pulseboi, de fertet sállit, guhkes ain sátnelista. Ja hábádusa nie. Somá oaidnit, leago dat mu dihtor billuvvan vai? Dat orru vel heajos FPS dáppe leahkime dán lobbyn. Leatgo doppe gait? Gait jávke. Mun jáhkán mus gal dihtor billuvvan. Dat duohta. Ei, joo, ei dat lean gullat, ja mun dego. Jáhkán mus dihtor billuvvan ollá go ii leat baháš gullon ge. Jáhkán, jos mun galggan rankeduvvot bajás, nu jáhkán dat lea vel buoret dan ST-fobissa deike veahá. Sahtii guotti, dat lea han hállára giura guotti. Nugo? Ja. Survivor Pass Breakthrough. Vai dat beasan go mii meaddit, mus dat ii orru FPS dáppe go doaibmame. Ja. Jáhkán mus gal vel dihtor billuvvan, na. Ai, ii training mode mun gal hálit. Ii gal dat orru buorre leahkime. Dat gal, mus 60 FPS, ale buorre, dainna birge buorit. Sáhtán unnidit veahá settingsiid. Ja, mus lei very low vissa. Ja, na dat gal. No niin, na, sálkki, gal mii. Sáhttet, leago dat fuomáš geahččamin mu streama. Dat ii leat geahččamin. Ai no. Dál doppe gullu ista. Vai na, soaitá gávdnat su, na, muhtin games. Joo. Na, bija spealu, vai. Mun ferten visot geahččat, mus dan, dat lea ready. Oja dieđusge. Oja, in go lean ready bidjan. Oja dieđusge. Ahte lei, ii lean ain diktime mu speallat dán. Vaikko dieid mu mouse settingsiid geahččat. Leatgo mus dat njuolga. Orru ale hihtásit doaibmame mu dihtor. Vai leago dat mannan dat hoitui. Dat lea juoga mii ii riekta doala deaivása dáppe. Nugo. Joo. Vel gal mus juoga láhkai, mus gal ii galgga leahkit mihkkege primary weapon. Just, mun geahčan leatgo rievttes sáhpánhommegat. Jus máhtán ruovttat dan speala. Dat lea gal dat stuorra mus átti suohtas. Beasat sisa vas. Leatgo loading screenas vai? Joo, na, mis startá dat game dál. Dál gal girdi, girdi. Atte mun beasan sisa go. Áigge. Na, dat gal. Joo, mus lea just dál 40 FPS. Go mun ollen vulos, mun sáhtán veahá rievdadit. Gosa mun galggan, dohko, ja. Goas dat lea, man guhká go dat lea njuiket. Na, oaččut fargga njuiket. Mun boađán fargga. Jaha. Na ja. Ferten beassat vulos, mun ferten mu FPS veahá divustit, ollen veahá vuollelii. Na. Ja duollet doppe viessu just. Mii lea kárta dát? Erangel. Leatgo čeahppi das? Mus lea 18 FPS. Oota go mun ollen veahá vuollelii, mun beasan mu FPS veahá geahččalit buoridit. Iste manná dat. Oota, beasan viesu sisa. Maid dahká, molemmat, mii go. Iigo mus doaimma bahán sáhpán, hä? Mii lea, mii dáhpáhuvvá? Na, gal lea veahá bahát. Ja dál, ja, oota. Dat mus dihtor billuvvan. Dat ii leat duohta homma náhka. Okei. Joo, dat vel juoga bástu dán. Joo. Dat mun geahčestan grafihka veahá ordnestit. Render, mun ja render. Leatgo bolmut? Go nu bádes. Mus vissa very low. Viewing distance. V-sync gal mun válddán eret. Oi, dat mun jáhkán mus dihtor billuvvan. Ja, mus dihtoris juoga sivva. Ja. Dál juoga, mus lea juoga mii ii doaimma. Leago. Oota, leago nu álkit go dat mu keyboard mii lea. Mun sunnán batteriija. Leago hin plussa dat. Dat gal sivva, dat dies mii. Na, mun lean guokte málle. Na, burjai sunnit. Mii mus hommegiid dat, mii dál hommáid? Go ii mihkkege doaimma. Hää? Gal dieđát, dat lea Vikings spealut dakkárat. Ja, dat lea. Manai mii geasset daid bassebáikkiid duohta eami. No. Oh ja, jaha, just det. Mun bidjen boastut dáppe. Nie. Dál de vai, mus hui. Nie lea. Ja mun gal ferten geahččat, hei, ferten geahččat cahkkit Tarkov. Juo, jus Tarkov ii doaimma, de mus ii doaimma, de lea billuvvan dihtor. Juo. Juo, mun geahčestan leago mihkke mii váldá vuoimmi. Ja lei heitot. Just, gos galgá homma. Ii mus leat CPU ilbbahan loadege. Ja. Mus ii leat goit mihkke mii lea johtime, mas mii váldá vuoimmi. Hui hihtás dát olles dihtor. Dulen ja. Áhčči, somá ášši hui horpegi. Muhto mii sáhttá dál, dat lea gal dat mus. Dat mu dihtor mii. Mus ii leat batteriija. Orru leahkime dat Vikings spealut dakkárat. Ii suova juohke olbmo dohko. Lea dat man roggat doppe. Ja. No, ártet, ártet go dus álggus goit funkii dat. Joo. Dat lea juoga, árvidan juoga mii dáhpáhuvai. Jus fáhkkestaga gahčai FPS. Joo. No, halo. Áiggun mun meinen juo vuoitit dán ja dunjahus XP, no ii, ahte deaddil. Lihkostuvvá. Ja dat manai hui heai, muhto Tarkov. Illá cahkká, illá meine cahkkat, joo. Dás juoga, mii han dás sáhttá leahkit. Illá meine Tarkov ge cahkkat. Mii han dás sáhttá leahkit? Oidno gal dat mu. Dás juoga, joo, juoga lea dáhpáhuvvan, joo. Mii han dat lea? Jus mun dagan ná. Ja mus oidno go streamen oidno mu šearbma, joo. Mun lean easkka ahte bidjan ođđa drive-rutiinnaid. Driverit. Maid? Drivers, dan Nvidia drivers. Ja, ja, ja. Jus dás juoga mii lea álgán heistastallat munnje. Ja hui guhká válddii cahkkat, dat easka cahkai Tarkov, easka áigá cahkkan. Deaddilan play. Dat lea juoga mii ii háltu ai. Mun cahkkehan olles dihtora. Mun jávkkan Discordin vai deat. Ja. Ja. Makkár no-hander birra Jostakká sárdnu? Hä? Mun in astan geahččat, lohkat chatti nu hirbmadit. Meinet go dan, mun lea sihkan no-hander. Dás mun oainnán ahte maid lohká hommát. Ja mun lean vuos dáppe. Ja. Ja dat mus hui buorre ođas, nu mus dat dihtor ođas, dat fas hápmi. Ja. Easka mun dahken ođđasis. Easka veahá rievdan dat hápmi, nu go veahá, mus oaidná ahte dat, vaikko mun bijan mu dihtora, spellandihtora bijan dan streamendiŋgga čađa, de mus dat ikonat šadde veahá, dat eai oidno buorit. Ai no. Joo, ja go hejoihtui áimat, álge ikonat, álge hui buorit oidnot. Ja dál dat oidno fas heajubut go lea ovdal leamašan. Dat mun oainnán, maid lohká. Geahččalan vuos cahkkehit dan PUBG. Dál dat goit cahkai vel johtilit. No maid don dahket? Maid son guske. Ii, mun cahkkehin dihtora ođđasit. Ja dál dat lea stuorra vátti suohta. No. Ja dál mus lea 150 rádjai manai, manai dat, otan, lehko meni jos vuori dien, vai mehtamat? Mun lean dáppe loihtimin dan. Dan soaitá vel geargat searvat. Ja, mun deaddilan ready. Joo, geahččal. Ii, dat vuordá du. Vai no, joo, dat lea gárggus, dat ii suova joinet. Ja. Dás dat mu vásti veahá maid. Premium missions for more XP. Ja. Meinet go speala lohppii, maid meinet dahkat? No meinen mannat dál ovddimus olbmá doarrut ja. Ja, na mun vuorddán dat. Dat mus goit 150 lobby FPS, no dál dat doaibmá mu dihtor. Ja. Dál gal. Dat mun gal, mun dahken nu gohčoduvvon hard reset, mun gaikon strømkábeliid. Ja. Dás dalle, muitte, sáhttá mis geahččat ordnet mu biktasiid, gos dego customize, dá lea just. Just det var. Dá biktasat. Mus oainnát ChocoTaco skuovat ja. Dalle áigge go mun spellen PUBG, mun osten ChocoTaco skuovaid. Ja. Ja mun osten ChocoTaco dat parachute. Ja mun muittán, mun lean oastán Shroud, ii, dat lei dat, dat ii Shroud, dat lei mii namma lea gal dat dánskalaš. Dánskka PUBG-spealli, mii dat namma lea? I don't know. WackyJacky. WackyJacky. Ii, WackyJacky VSS mus dat. Joo, just, joo, dat mus dál WackyJacky VSS. VSS, dat speallu VSS nu buorre go Tarkovas. Tarkovas, dat gal lea dain buoremus bissuin VSS. Dulen. Goas don jáhkát du oažžut dakkár, dakkár dalle in-game items? Nohká, presideanta. In mun gal dieđe. Gal dat dun juoga. Skuovaid vai juoga, čázehiid. No, dat vai sierra. Vai gávtti, beaskka vai gávtti, vai juoga. Ja. Gekkari. Joo, joo. Ja mun šattan easágiid doarrut ja. No ja. Cultural appropriation. Ja, ja, just det, dat han šaddá ge. Ja, ja, ja. Ja, hirbmat lágan TV 2 ášši šaddá. Joo. Joo, mii dáppe balli, mii ahkán, vai de álggii? Jaha, mun lean geahččame biktasiid. Mun in diehtán ollen ahte leat jo ruovttoluotta lobbys. In mun jáhke dat šaddá mihkkege ášši, in mun jáhke NRK Sámi Radio juo, dat ii rehkimii daid. Dat máilmmi nu buorit. No, dat mus gal gullo leamen 120 FPS. No gal. Ja, joo, lei de, joo, 110. 130 dat doppe leahkit. Nu dat gal vel heamen sihkkaris su doaivva. Joo, mun gal minuhta. Moadde minuhta ovdal go oidnat, dat duo lea boahtá gal. Duo helgir mii manaimet bassebáikki. Mun in speallan PUBG rájes go sáhtii álgit goargŋut dáhkiid nala ja dakkáriid. Okei. Ja, mun baicce heiten speallat ovdal go diet hommá bođii. Mun spellen várra moadde vahku. Golbma, njeallje vahku várra dál. Ahte na fas leat go álgán speallat vai leat go álgán? Mun ovdal speallat. Vai leat ovdal ollen speallan? In dán. Ahte mun geahččen mu dihtoran, no, de easka álgán. Oi. Gal vuolidit mu sensitive setting sáhpánis. Ii, lasihit. Gos mun várran, general sensitivity diel. Nie. Na de gal. Gosa mun galggan, dál mun galggan mannat, duoppe láve soahti leahkit. No mannu káppe. Muhto mun geahčastan goas mun galggan njuiket. Joo. Ollen nohkka borjaáigái. Jus dat vel lea seamma báiki go ovdal, hä? Jorrelihka, orru veahá rievdan, hä? Abby. Joo, ii, boasttu báiki mu. Ja, mun gal birgen dáppe. Joo, joo, gal dáppe, gal dat várra soahti. Joo, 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 tietenkin. Oi, nu golbma. Mun gofta mii. Go dot besse mu ovdalii nu guhkás ovddas. Mun njuikejin maŋŋá dáppe. Oi. Dulen, dat gal lei dolin, dolin speallan dat. Ain hui garra speallat, dat beassá lásaráigge sisa. Ja. Oi. Lei leat nu ovtta gaskka hui garra speallat PUBG Mobile. Dat lei ovdal go mus lei mihkkege miehen. Dies dat mus ChocoTaco skin, oainnát ge? Ja. Dat nu Beryl, jus lea Beryl. Ja, dat mun gal válddán ovdal. Ja, dan mun bálkestan, go dat vel. Beryl, muhto dál lea G36. Lea. Jaha. Oi. Lea go dat MP5, lea go dat buorre? Lea gal dát SMG, ii dáidde nu beare buorre. Dál ges mun gávnnan sniper. Sniperbissu. Dulen ja. Mun vel ahte olge searvá birdi. Spealla ahte hánta. Dá mus bensiidna, nie. Dárbbaha njealjejuvllagii deavdit bensiinna. Mii dá? Oi, ja dikka minne sáhttá, just, mun in dá váinna guhkes áigái speallan. Dát hommegai. Mus dutnje, veis mui veahá hommegat dáppe, dat dakkár, mii go váinabuorvu, mii dat namma lea, scope. Dakkár ii sálat. Guovttegeardde scope. Mus lea guovttegeardde. Jaha. Mus lea red dot. Dál lea váisut ja. Veahá C4, gal ne gávdná nu gáigge. Gal dat gula váinni, mun gal guhkes áigái speallan dán spealu. Pistola. Dulen ja. Dáppe lea. Dál lea bissu, va? Dál lea sarvabissu, va? Maga dat, sarvva bivdit. Boađe geahččat dál. Dál ge. Boađe. Dál mun, boađe geahččat dál. Dál lea sarvabissu. Mun seivstan dakkár. Jaha. Gosa manai biila? Dulen ja. Manan vulos. Lea ja gullo láivi. Mun dieđán. Na ja, mus gal die. Gulai du de sarvva ságai. Dulen, dohko sáhttá mannat, ahte fekkarlan. Ja. Gal válddán dan SRL. Dáppe lea ain guhkkeagaš beaivvi, dat die mii dás galgá čoaggit ja. Dál lea tactical stokka, jus dan dárbbašat. Mus lea. Ja. Extended magga lea dáppe SRL:i, DMR:i jus dárbbašat. Mus lea. Leago mus? Ii. Buorre vesta. Juo, mus lea. Muhto mu bissui ii soaba tactical stokka. Ja. Ei gus lea berolla. Juo, mii dasa go tactical stokka. Ja, tactical, dat lea dat vertical foregrip. Dieđusge. Galggan vuolgit soahtat. Vuolgit, vuolgit, vuolgit. Dulen, dat lea veahá rievdan maid mus gal dáppe lea, mus lea dakkár dál giruhku. Ja. Mii dál? Vai ahte red dot? Dál lea vaikko red dot. Mu, dulen. Mus lea red dot. Juo. Dulen jo. Hei. Dát lea somá. Lea. Toga nai. Oi, oba in olmmoš togas. Leago? Orui leahkime, dat vuosttamus. Togabeannán. Mii dieđusge, boahtá nubbi toga nai, hä? Ii lean olmmoš, dat lei jus beaŋka. Muhto rievdadan veahá settingsa, mus dat, mun jáhkán mus ii heaus grafihka. Render scale ves bidjat čuohte ráhkadit. Nie. Joo. Nie. Ka de sáhttá veahá. Muhto vel veahá ala siehtán grafihka. Mii lea mus veahá heittot dáppe. Ei mu, me visot, ei mu gii leat gaskkoduvvá čuožžut. Grafihkka čuožžut. Dáppe lea level 2 ja alamet, jus dárbbašat. Lea, vaikko, ii mus, ale valketa ja. Ale dálkasane. Dáppe lea level 3 scope. Dat mun dat mus lea. Ale dálka, dat pilla, álgá pillariid, galgá pillariid borrat. Veahá pillariid. Veahá pillariid, váldit dat lea. Oi, oi, ja ge. Ja just dat vissa muittán. Mun vissa muittán dakkár dan gávdnan. Ándagassii. Muhto dat ii leat dakkár voice line, ahte go Tarkov. Ahte meenat go the suppressor, ahte. Ii, ja, muhto dat lea go, dat lea, ja goainne. Goainne gal rávdda mus de lea ahte álgá, de mu near range, vai miel. Mun jáhkán dat lea go Tarkovas, gos dat álgá huikit dat olmmái. Ja. Gosa moai vulge? Áhkku manná gasku. Manná diehko, gal dáppe lea soahti just. Ja. Sis mun galggan dan toga váldit, njuiket dan mielde. Ja makkár nibban dat lea ahte, dat billár, mii han guhte mus han dat lea, 89 vai 0? 87. No, 7. Ii. Diel billár, 0. No. De boahtá toga. Mii go toga, mii gos lea mannan. Joo, moai sáhtte dan toga mielde. Mun in dieđe go manná vearru guvlui toga, hä? Ii, manná rivttes guvlui, dat jorggihan. Jaha. Manná dasa rivttes guvlui. Na vel. Borgit dat dihte orru leahkime. Ja niippin, dat makkár viehka, mu niip. Dál mun gávdnen VSS. Na nu, dál lea vuolgit. Dohko nolla toga. Otta, otta, otta. Vuot! Lea valgá! Dulen, na jo. Beasai, ai, ollengo mun, ollengo mun, ollengo mun? Ii, mun jápmen. Vet mu bohte káccu, ma johtelin. Vuoi helgi. Dá manai dat toga. No, ka mun ollen, no, ko sa, ja mun gal gokko bođii vuostá guvlui. Joo, mun stil hehti. Gal ollii Cement Factory. Leat first aid? Joo. Dá je namahta su sealt. Ja jus dakkár vinjabissu, jus dat albma sarvabissu lea. Dulen. Joo. Válddán veahá pillariid. Álggán nai veahá borrat pillariid munnje. Mun gal válddán, sprayen dan juolgái. Oo, ja. Ai, die guvlui go mun galgen? Joo. Dieppe lea. Joo. Dieppe lea, mun sihke gusto galgen. Leago das makkár Outrun? Outrun, muhto Outrun. Na dat viehka eas. Oro muittán gal juoga leahkit. Juoga sáhtte dieđđelit. Ii mun goit jus leat. Sihkkarit sáhttá leahkit. Joo. Die lea manná, boahtá girdimašiidna. Lea Fubis, Fubis lohká das lea Outrun. Joo. Ja Fubis mu šat dihte ruosttut oaidnat. Aga gal dat, dat garra ášši Fubis guottašit veahá. Joo, veahá bohte mun lean bottaid báhčit. Joo. Mun lean gájjogan báhčán daid bottaid. In, báhčán oaidnán olbmuid. Gulai movtta biilla. Dieppe lea soahti. Buorre. Dat gal de sarvva bivde vai leago dává lea soahtat olbmot. Dat lea jearramas. Dovle biila! Lea. Ka maddalit? Duo, addal dusmast. Nie. Deivetgo? Deaivve mun. Jáhkán, mun in riehpa deaivan ovtta olbmo. Mun in deaivva. Ja, oidnen, mun deiven. No joo, de šattai veahá panihkka. Gosa lea ba mannan dat? Ja bážán dan biilla. Dan viis. Ii, dat lea okta lea dan. Ja mun bážán dan juvlla, ii ba beasa biillain gosage. Doppe lea biilla duohken okta. Joo, ain mun lean geahččamin juvlla báhčit. Muhto mun dagan nu. Dál, gohtaga gal, vuot dál, nie, de. Mii eat báže, báže go nai biilla? Eahkes mun lean go juvlla dál. Eai duostan biillain vuolgit. Orru go suovastame biila? Juo, dat suovasta. Dál lea stuorra laga nealgaman dan. Amma dieppe viegan birra, kas viđa dieđusge. Go sáhtát mannat. Dat boahtá, gullo biila. Jahá. Dieđusge man. Mus álgá luođa nohkat, mun lean gal veahá luođa. Ja, aga mus máhte luohkat. Bissu luođa luohkat. No ja mun gal, mun veahá biilla, mun veahá addalan. Dál lea diigelnai. Saakeri. Ai, mun, ándagassii, mun lean meinen boahtit hivssegiduin. Meinen boahtit dálkki iežas vai? Joo, joo, joo. Mun gal, mun lean ain Johkamohki márkanii, muhto dat gal leat nieiddat dat lávejit várlaga ivssiman. Joo, leago nu sakka ja veahá. Mun gal ledjen doppe Johkamohki márkanis mu jurdagiin. Joo. Diet lea gal diehtá seamma ollu, mun lean doppe sohtan. Mun ledjen veahá geahččat. Doppe dien stuorra, doppe gávpogis juste. Muhto gal manan gal juste dohko. Eai ba oidno gostege. Doppe šaldi. Gos? Mark. Manai go vissui, in mun ge leat guhká, in mun ge deaivva. In dat mun ge deaivva, mun nu ábbo viggage. Ferte lahkelii beassat. Minne ras. Go in mun beasa lahka. Beasa lahka, go mun jámán liikkáge. Ná, gal lea suolgit dahko fallái. Die boahtá girdi, mii eat diet lea. Vai toga go leage? Hä? Leage girdi? Mii lea mii gullo? Toga. Jahá. Mii ahte munno duos olggos bealde olmmoš. Olggos? Joo. No, leago? Vuordde. Orrot go gullomin. Bisán. Ii. Soitten gullat ujen, imaš. Geahččat dáppe nugo mihkkis. Mii dál báđaseami, leago vel sarvvai? Joo. Addalemi. Gole. Duon rukses biilla luhtte. Hurry up, medium range, aha. Rukses biilla luhtte. Dulen ja. Dat gal jámii, hä? Mun godden. Dulen verro nippa deattan. Doppe lea, gullui vel bissu, bážii juste. Gullet go? Jaa. Doppe lea biila veahá olggos bealde. Dat mun de miehtá bážii. Joo, duolle lea. Tráktor, prone tráktora lahka. Prone tráktora, leago? Ii, doppe nuppe bealde luotta, doppe gos dat lei easka biila. Vel dobbelis, nuppe bealde luotta. Sullii 140 munnje. Dál boahtá biillain. Joo. Oo, dulen dan recoil. Na dat olmmái mii lei doppe veahá dobbelis. Goddet go? Joo, doppe jámii go dat okta. Jahá. Mun gal godden. Dulen dás dan recoil. Hárjánan speallat Tarkova, gos ii leat nu garra recoil go dás. Dat ferte nu bidjat suvvon. Mun gal válddán dan jáddadit mu quick tips, mii lea duolle šearpma alde. Leat mii gal siskku bealde, hä? Eat vel. Mii dat fiskes sárgá lea, mii dat lea? Na, mun bidjen dan plane pattern gos mii leat girdán. Oo, ja. Lávejit dat stuorra bártnit lohkat, nie galgá bidjat. Vuordde, mun pillariid válddestan. Biila. Biila. Dohko ii. Olbmot báhčet. Joo. Olbmot báhčet. Joo, gullamin. Ii vel lahka, hä? Na joo. Doppe lea bávtti alde, vai gos dat leat? Na, leat. Jaa, lea munno vuolis. Lea. Mun gos? Ii mun ain. Duolle biilla luhtte, doppe lea biila. Ja go bávtti alde, gos dulen dat lea? Dat lea doppe, manai duon bávtti duohkai. Jahá. Dulen ja. Ja munnos ii leat nu guhkki vázzit. Mun vihksin ságu, hä? Ja, dat lea ovtta beale olbmuin. Gokko son gal nakkar buriid sai playit. Na lei duolle, mii sáhttit rastá luotta. Dál ruksis. Dás sáhttá, mun sáhtán dás geahččat. Maid beare gal. Veahá ilgat, muhto. Ahte, ii mo. Leago ba mihkkege? Jalla mun lean. Lea dat MG3, ja sakko dan. Ii mo helgera. Mun go dál, mun go hábet, dego dat buorre bissu vai háis. Dat lea gal mun masá gáhpan. Ja. Mun sáhtán viesu váldit, dáppe go bohtet olbmot dál. Ja, váldu die. Ja fubis lohká ahte MG3, dáppe olbmot dál. Mun gal siktet, mun gal viehkat hiera. Dáppe olbmot. Die leat, ja gullat. Duohta gal. Maid beare. Muhto mun sárvan, ahte mun válden moddin geima. Ja, buorre lea. Veahki mun. Dat lea gal maid guhkes beassat duon ranked geimmas. Mun gal sáhtán šaddat ale guhkit dal luoitit. Ja, mii gal spellat normal, ii gal somá. Lea, lea, muhto mun logan ge. Just dat mun gal ahte lea beare beassat ranked game dás, sáhtán ale guhkki jus luot. Mii lea vel gáhččala ge go lea, há? Dan gal buorre ain olu gáidit. Dan go spellan nappo 200 spella. Ja. Lea gal, makkár statistihkka mus, gos dat mo gávdno ain dat mu statistihkka? Steamas. Ja Steamas dat mu ain, just. Mun logan dat mun lean spellan dan hommiga. Mun spellan mu Mac:ain, spellan. Go mus lei ovdal ain spellat Mac:ain. Spellan mus, mun dii saitán Sam. Skal PC, just dál lea Mac. Ja mun ovdal go spellen Mac:ain. Mun dihten Mac:ain manná Windows installeret. Ja. Ja ferten boahtit mun nu veahkkin. Buorre lea go boađát veahkkin. Mun sorbmen nu, ja mun gal lean geahččaleamen sarvvaid bivdit. Mun gal lean sarvvaid bivdit go. Go ne murvin. Mun máhtán biilla vuodjit, dat mun lean hui čeahppi vuodjit biilla. Muittán dalle Need for Speed 2005, dat mun ledjen hui čeahppi spellat. Ledjet go? Ledjen Need for Speed, dat lea, Need for Speed Underground, dat lei somá. Juo, lea gal dat, goas dat lei, goas dat lei? Mun dolin spellen dalle. 2003. Juo, juo. Mun gal mu mielas spellen nu olu PlayStation guvttiin. Ja. Muittán dalle oktii dolin spellen Need for Speed Porsche, dat lei hui somá. Dat lei dieđus, dat lei 90-logus dat vuos. Leat go spellan dakkár MMO, dieđát MMORPG:id? Lea, ja máhtát dat. Dakkár massive multiplayer online role-playing game. Na, lean gal dohko, mun lean spellan World of Warcraft, dat lea gal dat ain. Na, dat lea dakkár. Na, juo, juo. Mun lean dieđusge ovtta gaskka World of Warcraft. Vai mis random mielde. Juo, streamer dat vel dasa lassin. Der Baron. De mii fertet mannat geahččat streama. Vot han manan. Vot han manan. What's up, boys? What's up, Der Baron? Are you streaming? No. Yeah, in stream. Der Josef, he is streaming. He's a pro. Várra gal intro. Ferten mu mikka unmute. Gokko unmute galgá? Go jiena bidjat huolostáppe. Ja, álgit beassat ággosta bidjat. Gokko unmute galgá dan? Mus han orru mute. Oi, nu mute. Mii dakkár deaddilit. Mieli. Control T. Voice chat unmuted. Ii mus lean dat han, dat mute. Mute-ikona. Ja gullo mu. Ja, ja, daga mihkke. Let's go, boys. Ka pia ei go du jobbu. Josef, dan den pro stream. Ja, na jo, na manne ahte dál lea bahá lávsa maid leahkit. Makkár ja njuiken, mun jo manan ma dohko. Gos dat lea? Joo. Oi, doppe leahkit. Die lea maid mii dáppe gohte geainnus gohčodit Čunočearru. Oi, die lea, ka dat lea Čunočearru, olle. Die lea Čunočearru. Láve bivdit sarvvaid. Ai, dulnai. Dáppe gal halo. Lea. You fucked up. Golbma. Maid árru mun olmmái? Gos dat fubis ollet nie guhkás? Ja gáijjin nie. Diet gal leat várra pro gamerat. Nie guhkás. Manne dohko bajábeallái. Ja manne dohko bajás, joo. Makkár dat dan jápmit dás ovdal gollen dilusa. Gos dan? Mun in máhte go nie guhkás girdit. Joo. Mun lohken ge. De máhttá go nie guhkás girdit, ahte go ii din. Mun lean veháš spellan. Ja beasa báhčit. Ja gal dat mun bessen, bessen suoccái. Dáppe lea gávdnat juoga astan. Ovtta ge bissu gánske. Ferten pistola váldit. Dáppe vel hámpa lánnjat. Ja beasa báhčit, mun báhčen jus báhčá. Sáhtán, sáhtán, sa báhčá. Diet lea dá viggalit, há? Á, Uzi, Utsi mun gávdnen. Utsi. Utsi mun gávdnen dál. Hávlár, jus mii galgat lottiid bivdit. Hávlár lea hui buorre viesu siste. Mus lea Utsi, mus. Lea gal ollu mu viesu, fubis gos doallat. Ja se, dat gal seambi, ja. Ja dál. Šokke. Šokke galgá leahkit. Muhto gal lea buorre go dan bidjá hávlárii. Joo. Muhto gal mun gullen dál buorre šokke, go galgá Polaris Star Trek cahkkehit. 1989 modell. Šokke lea hui buorre. Manná go dat du Polaris Star Trek? Joo, ja dat gal lea. Dat gal lea nu buorre skohter leamaš. Ai, nu dat eppe kantauvral go bealde. Na joo, na joo, mun lean vuodján dohko. Joo. Dat gal lea vel buorre mašiidna. Dá lea skohter, dat ii billu maid. Dat ge vel, ja vel dat vel buorre ahte máhttá manai divvut. Mun guktii go šadden divvut. Jaha. Mus eai, mus bissu, eai ges veahá bissu luođat luohkat. Makkár bissu dus lea? Mus lea M16 blohkái. Ja, mus gal luođat, boađe beare. Dá lea dutnje dakkár DMR, SKS. Ja UMP sáliid. Biila. Joo. Mun lean dáppe. Mun droppen dá dutnje veahá láhttái. Jaha. Dieppe lea láhttis ja dieppe lea bissu, muhto dutnje dien. Umperi. Na, mun umper, mun in gille, Uzi. Ja gal dat lea buorre Uzi. Umper gal lea buorre. Uzi mun gillen, ja mun gillen. Dáppe lea AK, muhto. In mun AK, dat nu garra recoil, mun in máhte, in ja mun gal máhte. Ii leat balljo oba ge recoil, gal lea hui. Grippa vel bijat dasa. Mus 60 luođa jus dárbbašat. Dá. Golmmageardde skoupa, jus. Die dá. Guđageardde skoupa maid. Ja dáppe lea buorre grippa. Dá gal nuppi bissu, mus lea go Mutant. Gos dat lea soahti? Pro gamer, you fucking destroyed him. Easy, easy, easy. Gullá go maid? Ja gullá mu. Mun jáhkán ahte dáppe mii mikrofovnna vuolgit olmmái. Ja sáhtát escape deaddilit ja de ain die lea dego bar, sáhtát bidjat vuollelii mikrofovnna maid. Nej, just det. Vaikko gullá dan ala. Ferten geahččat dáppe gos dat lea ahte mii lea gameplay doppe gal ahte dál dat ii leat push to talk, dál dan gullá áivve in-game. Na joo, muhto gal. Ja gullá min. Gullabehtet go mu dubbalit? Mun. Okei. Okei. Der Baron gal orru buorre dál. Nei, dieppe ovtta báhčalit. Why are you laughing? Joo, gal orru. No, we're just having fun. I'm not laughing at you. Okay, okay, okay. Don't worry, don't worry. I knocked one on the top. I'm the pro gamer. I'm muting my mic, so I've been laughing all the time. But not at you. I laugh a lot when I play. Okay. Gosa manai min olmmái? Die lea báhčán sohkama, ahte buorre. Diet lea albma sarvabivddus leahkime. Muhto manan dan maŋŋel viehkat. Báhčá, oi, nei, báhčá, báhčá. I understand. It's okay. Where you from? Germany. Germany, okay. And you? Spanish? No, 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 we are from, good question. Let me think about that. How do we explain this? It's a long story, but we live in Scandinavia. Okay. I guess we need to go. I have no healing. I can give you some. I think so. Yeah. Are you low on health? You're not so low. Yeah. Okay, you can have it. Lea go dat dego COD, go sáhttá báhčit han juikvuolus? Joo, dan go váldit damage. Ja go, in mun gal leat COD spellan, in mun gal dán spellan ovdal. Lea go dat dego Counter-Strike, dat viehká jođánat go dus pistula? Ei, joo, sáhtát viehkat jođánat, joo. Dat gal báhtaredje dál olbmot. Ii dat gal duostan Mikko gal. Ja dat min olbmá biila. Duolle, na jo. Hang on, we're coming. So when you ride shotgun, you can decide the music, right? I want to hear Gáijo joik. Rohtte dal luođi. Máhtát go Sivá Artur luođi? Dat lea čáppa luohti. Gea, dáppe lea doarru. Got dat lei dan Sivá Artur luohti? Muittát go? Those guys are at the church. Doppe lea biila nai min, no, we need to heal before we go. Dál mun gullen du dubbalit, Fubis. Mus ii leat ii makkárge scope dás. Dat mu SR. Just nu leagen. Ja go gullen. Dieđusge Sivá Artur luohti. Joo, lei, joo. Dat gal orru dego juoga láhkai oahpis leahkit. Sivá Artur. Bro. Die lea garrába ja pro gamer. Gal juoiggastit. Gal fertet min olbmái juoiggastit. Gullat beassá, gullat luođi. Hetki, attachment, mun dieđán oba. Ei, mun gal, na, gal juoiggan. Muhto gal go gávdná vel ovtta scope dása vel. Mun easka go mun lean juoigan. Gos dat leat dat olbmot? Eai leat dan girku luhtte. Mu márkkas. Ale márke, gus. Ale gommás. De gullui báhčá seamma. Okta lea dáhke alde. Ja. Na mus lea gal juogalágan optihkka. Jus mun oainnán, mus go mu grafihkka veahá lokten, in mun riekta oainne dohko. Ei, voi dulen dan alihoidu. No, Baron, where's your car? Der Baron. Ale parkere. Ja, ja, spää min bänni. Vahti almmi dalle, mun vuoján dainna bussiin. Ja. Ja. In viša Gáijo go juoigat. Gáijo, dakka juoigat, got dat diet lei? I'm riding shotgun, so I choose the music. Vuodjá Johkamohkkái. Ja. Vuolgá dal Johkamohki márkanii. Gal, gal min olmmái mielde. What the visa? There's a buggy. There's a buggy here, dude. Okay. Take the buggy. Go de tajus vai muitalit. Mii gal boahtit bávkit. Dá lea red zone. Ja, na dat ge mii. Dá lea go Johkamohki márkaniidda vuos Jelvári čađa. Dá lea sullii seamma. Sullii seamma go Jelvári čađa vuodjit. Gal fertebehtet geargat go bávkkeha dáppe. Dáppe sihkkelat olu. Leat dáppe juo eai olbmot, na maŋŋit. No, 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 no. Ja, ale, ale nie. Ja, okei, vuordde veahá. No, ii bissu. Ja nie válmmas, dat lea golmmážoddan. Ja. Geahččen dušše dájama go bissu. Eai min BC mas diet. Jelvári meaddel. Vitsi go dárbbašan veahá dálkasa váldit. Ja min olmmái orru veahá heajos kunttos liikká, oaidnibehtet go ruoksat das. Geahča kártta gos dál olmmái. Eai diet leat vuodján BC sisa. Dat lea Jelvári bahte váldit rámma. Gosa dat feina Fubis dál vuodjit. Dál orun dovdamin dáid. Oi, dál min das orru, fertet dál lávesu. Dáppe gal fai. Ja dáppe lei jo leahkime. Gullui min veahá. Doppe, ja dan gullui doppe báhčá ahte min veahá dobbelis. Oainnát go olbmuid? Gal son orru máhttime, diet olmmái. Gal dus vallá Gáijo, hálan njuolga ahte gal orru diet olmmái máhttime bissu doallat. Gal deaivállat, son gal. Bor veivvi. Mii doppe njáhká? Ja son gal scope. Gos dat Fubis oaidná olbmuid? Vai dieppe, aha. Boađán veahkkin. Jus mat deaivvan juoga. Mun gullen báhčá. Mun gullen báhčá, vai de okei gul. Vai doppe gullui. Mun jáva dohko geahččat, mun galggan oaidnit juo nugo. Dáppe lea vel guokte váisožžat dáppe. Diet lea boahtán min verdde, ja. Dui, dui, diŋggaid lohta. Vai heltala dan. Gos? Mun in dieđe, dohko. Die báhčesit du. Gos? Dulen dalle. Dear Baron. Oi, de buot báhkkanas. Dulen, mo de go dakkár bákti báhkkanas? Dat buot rösset mu. Ja ort mo bárktin dolođa dohko biddjon. Dulen, got dat galgá dahkat. Diel de. Ii bá vá dábli. De bohtet, bohtet. Fubis oaidná go mun lean lahka. Gulai oalle mun lean lahka mun. Mun nuorehtilis. Dehká dat Fubis. De bohtet. Diel, diel. Boahtá, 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 boahtá. Mun du duohken, mun du duohken. Ožžon assist. Okta mat vel boahtá. Ii vel čakka doalit. Dál lea das lahka. Ja gullo. Meahkkán dál lea nurkki duohken. Dál boahtá, boahtá. Piu, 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 piu. Ii lean mun olbmá álgit. Damn, you're scaring us, dear Baron. Yes, de viimmat gávdnen scope. I kill one dude. I got an assist. No, no, diet gal. Ja, lea buot mannan. Ii ge dálmán gal mihkkege somá. Lea jas veahá bures mu setti. Jas jokkár bissu. Mega. Kui maga. No niin. Mii eat nu bargga eahppi, go nu suovva, suovva. Muhto in muitte got dat galgá. Nie. Got dat mun lean dakkára bálkestit, suova. Nie, návehis, gusaid doallá. Maŋá beal, maŋá beal. Doppe lean návehis, nie. Na, doppe maŋá beal, gal veahá doppe luotta beal. Maga mannan dieid gal, dáid suoidnebálaid, dál helikopter buktá, na, dat Finnmárkku báhcet doalli ja suinniid. Mannan iskat leatgo buorit. Dohko mii fertet dan náveha, mii dál beassat? I'm safe, I'm safe. Manan dáiga beallái. Rohkkan nu ahte. He shot me from green. Oi, helvet. Smoke me. Váldit veahkot, mannan dieid veahá. Mun gal jámán muora ruinni. Doloinii mannan. Beassatgo mii das? Dulen. Maŋá beal go? Blue, yellow, I'm knocked. We know, but we have many people around us. Mun lean dáppe návehis. Good job. Ai, de ii lean olmmoš. Mii eat mana báhtit dáppe. Dáppe lea, mun dán mus lean nu olmmoš eahppi lahkosis just. Ragot. Kasakken! Ai, mun dohko dat lea. Dáppe lea guovttis. Guovttis? Ja. Mun dáppe, mun okta beare olmmoš. Tussi du ruoga herve. Gáje gottii, buorre Gáje, Gáje, agali buorre. Dulen Gáje. Mii dál, ja, MK Mutant. Illu dán bissu? Ronaldo, dá, dá. Rábor mun suttii. Nie. Muhto. No niin, leatgo mii dál buohkat eallime, he? Ja. Mun dárbbašin extended maga mu bissui. Dá lea gávcci scope jus dárbbašat. Vuolgárja. Lei buorre bivdit sarvvaid. Gole leat. Dá. Dulen ja. Dá maga válddán. Ai, die lea Mini, jus dan liikot. Eai, mo, mo. Dá vel njeallje scope jus dan hálidat. Zone, zone. Boahtá zone. Kinda forgot about that. We are talking about moose hunting. I come to pick up you. Whoa! Nice car. That's, no, there's only two guys. Only two guys fit in this. Drive away, drive away, drive to safe zone. Only two guys fit in this. Gal čáhká, Jesus. Dáppe lea buggy. Buggy. Only two guys fit in this, so drive to safe zone. Dáppe gal lea sabas hommá. Bohte viežžat go? Die de bohte ba njealjejuvllagiin. Mönkki. Makkár juvvon lea, lea gal punainen mönkki. Bohte geahččat dan vuojána. Punainen mönkki. Lea go, makkár dat lea? Mii dat, musta mönkki. Vai minusta. Harmaa mönkki. Bajábealde. Mii báhcci bellel? Maid dat Baron? What are you shooting at, Baron? Vai ni mer meik. 125. 25, 25. Ai helvet, dat gal báhčá mu. Na dieppe. Na, pikk. Go lea mat dál duohken bávtti báikki. Na dieppe leat. Dieppe leat. Dál lea vel lahka mu. Gos? Leago min siste? Ja min siskkobealde, vel lahkas. Dá lea mu geaigga, badjelis. Ale jos dá oalle lahka. Ja dat gal dieid árvun dieid viesuide mannet, dá leat viesut. Mu mielas dá leat álbmogiis viesut. Dál, ii gos dulen dat gullo báhčin. Dál, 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 jurmu junot bealde, jurmu junot bealde. Ii. Lea. Joo, de dieđán al dál jurmu junot bealde. Gájet. Got dat galgá piŋŋet das? Vuodde, vuodde hiilevuohcci. Dieđe vel gos báhkanas lei doppe lea. Ai. Ja. Báhččon maŋábeale. Dat geahččat. Baron. Come on, Baron, you can do this. Jaa, so. Ii, dat lei. Ollu. No, váre báhčá, ii lean bissu, ii lean. Golmmas doppe. Ii lean meinimin ves. Jaa, sáhttá boahtit. Jaa, sáhttá boahtit, ledje olbmot nu, lea nalde. Mun gearggan viežžat min golbma. Ja mii goit dán dáppe geahččat, mii oažžut live beare ja álgit ođđa. Juo. Ja Fubiš gal heittii. Mun in dán gille dien geahččat, ahte go live mii gal ođđagat. Jaa, no jo, min, jaa, no mii gal, dat mii. Gal oktage mis ealli. Jaa, jurddašin somá dihte geahččat, leago čeahppi. Eat go mii váldde random, vai? Eat mii váldde. Dat eŋgelasgiella, gii mis máhttá eŋgelasgiela? Jaa, juo, dat leage. Ándaga gullui hállá njuovžilit eŋgelasgiela. No jo, no. Mun beare dušše nie dat. Gáijot mii lea reisen miehtá máilmmi ge. Dat gal várra eŋgelasgiela gal máhttá. Ja gal dat maid Gáijotge gullo. That should not be a problem, you know. Gáijot, bijat three-man squad, ii vieđe. Mun dan three-man squad bidjen. Duo, just. You just choose the three-man squad. Jaa. Dat mii galgat golbma. Three wild gangsters on the road. Dat mii hárjehallat eŋgelasgiela, Fubiš nu oahppá eŋgelasa. Juo. Gal dat mun maid lean Amerihkás orron. In mun orron nu guhká gal, muhto. No mun golbma vahku orron. Juo, ja mun orron njeallje mánu. Orron doppe. Gal de orron, gal golbma vahku leamaš. Gal dat lea orron, lea. Láigohan dakkár leilighehta. Mun orron vahku Frankfurtas, lean go mun de orron? Na mo, ráhkadit go ieš biepmu? Lei gal dakkár leilighehta, mas mun ieš ráhkadan biepmu. Jaa. Na gal dat lea orron. Gal nie orrut, dego orrut leilighehtas. Na de gal lea orron. Ja mu mielas go lea váttis Amerihkás. Na gii, na gii dat viessoláiggu mávssii go leat Amerihkás? Na gal lea sen, na jo. Na jo. Na jo. Mun gal šadden ieš máksit. Ja gullabehtet kids, jus háliidat nuvttá orrut, bargat Sámedikkis. Juo. Sámedikkis er cash. Vai bargat bealjámasiin. Vai mun orron doppe, mus lei 20 000 mánnui viessoláigu. Ieš mun gal šadden máksit. Jaa. Gal lea mun šalle hommá. Ja gosa mii dál vuolgit? Gii mis lea dat pro gamer gii diehtá? Dat gal lea juo beahte, ii mearri. Mun dat gal juo ihkin beare unna mielde. Mun čuovun Gáijoga. Mun maid. Mu. Jaa. Ja mii bidjat. Mii bidjat duohko? Mun dal lean nu, jus Gáijot dal njuike juo. De mun čuovun, dárbbašan go mun ieš deaddit maidege boalu? Mun beare čuovun Gáijoga, he? Juo, čuovo. Na de gal. Juo, gal bohtet ollu lola várra. Dál lea ge soahti. Dá gal šaddá hui garra soahti. Ja dá lea dat báiki, ja just. Mun gal manan diehko dán beallái. Mun in gille nu gasku mannat. Mun gal dal juo nu. Ja čuovun Gáijoga just. Na mun manan diehko hoteallas viežžat bissu ja boađán. Ja Hánna mo vuolggána hotellii. Fubiš báhá hotellii. Dá lea Johkamohki hotealla. Hotel Johkamohkki. Báhá Hotel Johkamohkki. Na mun gal dáppe campen dassá boahtibeahtti. Ja. Juo. In go mun dal birge? Dál lea dás dánsa, sámedánsa dál doppe. Vuoi, Baccigearddi sámedánssat. Gáijot, vai dieđát? Maid? Baccigearddi dál sámedánssat dál ollu dán jagi. Ai ja, no. Ja, balta sámedánssat. Go gávdná veastta ja jealmma, mii bidjat veahkkin. Mun gávdnen sarvvabissu. Beassá addalit. Gávdnen ovtta veastta. Ja go jealmma gávdná vel, ihan vel makkár. De maid bidjat. Ii áppela, mun lean dán nuppi viesus. Gal mus juogalágan scope. Leihan tietenkin. Na mun boađán. Mie tulee nyt. Okta mu lahka. Ja, goabbel? Lea mu viesus várra. Olggobealde mu viesu. Beasan go maid bajás? Juo. Dulen. Go julgá, no ii makkárge jealbma. Mun boađán jealbma. Lea revive, mun dan. Dá, vai vuolgá. Dá lea, veallá. Ale fal gotte. Dat ii gotte mu, go mun lean knocked. Dál lea olggobealde, Gáijot, oainnát go? Oh, in deaivva. Ó, dat eará team. Ii leat. Seamma joavku lea. Dat eará team. Seamma joavku lea. Gárget. Duot dat boahtán ala. Na juo, galhan mii dieđusge eat vuolgge šat duokkár vissui. Mun ge dávdin ovtta. Deiven. Muhto go don maid min mielde, váldit mii mielde. Ja máhttá gal eŋgelas. Ja, gal máhttá sámegiela. Ó ja, gal. Oahppi, son ii oahpa eŋgelasgiela. Welcome to the group. Yeah, welcome. We guys, we're from Texas, you know. Riding. Riding the long roads on Texas sand. De gal lokte geahččan Gáijo, de gal livestreama, gal maid lea doppe oppmámin FN mielde. Ja diekkár, de mun áiggun Twitch, mun áiggun Twitch. Dohko Twitchii streamet go mun dohko New York. Juo, dat lea somá dáppe. Juo, dá mun galggan mánnára dahkat hupmat. Hupmat oannes. Ja don liŋkka bakte. Juo. Dat lea somá go beasat Amerihkás, sáhtát doppe ON headquarters. Beasat doppe. Beasat doppe. Mun oaččun dan ađa bajás vai mun, vai juo, ai, bet mun. Gos dan galgá oažžut? Mun gal bođii. Aga dainna, no, na, ja, mun in vel bitu. Ai, beassat, okei. Na juo. No niin. De mis bođii albma sarvvabivdi? Nugo Snappel, dat lea sarvvabivdi, hä? Joo. Jeaba sarvvabivdi, stu bissu. No, sarvvabivdi, sarvva jodi ádji. Joo. Dat lea don doppe, lea báikkina ja bávkki dasa dan. Oaččut expo. Dál go Gáijo. Gosa manat? Ja die. Joo, mun vuolggán dál. Vuolggán. Ná, veahá. Ja mun gal áiddi. Iská áiddi. Divvo áiddi, dat láve divvut, nie. Na ferte áiddi divvut dál ge. Mun valhemma áiddi, gal bázii. Siidda isit geahččá, vai gusse go. It go geargan dan du PC:in. Ii, muhto juoga dáhpáhuvai, de mus ii doaibman, mun dahken hard reset dan dihtoris. Dahkan vasta doaibmá, ii doaibman PUBG ge. Mun dahken hard reset, dahkan doaibmá PUBG. Na, mun árvidin ahte gal lihttol ahte dat veahá heitii doaibmat. Ja gal lean speallan maid, mun dá oktii gergen barggus. Ja álgen mun dán speallat. Eli diibmu golbma. Ja mun ollen nu olu bargat, speallat sođiige. Sođen chattiin borramin mielde, geahččen diimmu, bealgávcci. Mun gomášengi, mannan measta vihtta diimmu. Ii go speala measta láhppos sisa, ii muitte albma máilmmi obage. Ja de muittán dakkár World of Warcraft go oappova. Dat lei dolin. Joo, na dat lea mu mielas momeanta, go dan character sáhtá go World of Warcraft. Jaa. Just, muhto gal lean speallan. No mun gal čuovvulan Gáijo. Ja mun čuovvulan, no, dosta duon olbmá. In čuovvul dien olbmá, jahá. No mun ferten dan čuovvulit. Jahá, ja mii nie. Sáhttit beare Rozhokii, vai kan jáhkát doppe lea viesu sáhttá. Rozhok, dat lea vai die lea Rostu. Joo, vuolgit Rostui hasá. Ja vuolgit dál dohko. Rostui mii vuolgit, dat doppe lea garrasan ippás dalle ja bážasit. Ii dieđe go Rostu. Mun gal, Gáijo diehtá just Rostu makkár dat lea. Danne gal ro máistii, hä? Ja mus dat gal lea Munkkalma. Munkkalma maid láven jápmit. Ii, kiera boahtá. Na, bohtet gal várra. Ii, ii gal. Ja, akta rieppu, akta rieppu. Ja main go golbma dál. Gosa manná? Mana helt dohko davás. Jahá. Dál go juo duohta ahte mun galggan dán jousipyssyn bahtas. Dat gal lea gieđđenbarggus, dološ árbevirolaš bivdu dus. No, gal lea sámtagjomas, fertet árbevirolaš. Joo. Gal mun ferten gal vissa viehkalit diekko, go dán viesus ii leat juo bissu. Nágo hávla, bor bivdit, gal loddebivdui vuolgit. Dáppe leat gait olbmot. Ai, dán viesus go? Ii, ii dan guovllus. Joo. Oainnát, sii bohte. Dál revolver, dat lea árbevirolaš sámi bissu. Dá go? Na joo. Gii dáppe mu viesu bealde, Snappel, dat lea ge viehkamin. Mun dál. Se mii ja Mario. Láhtte go aidnán munnje nesteseahkka, mun gávnnan. Mun siis dál level 2 suohtas eahkes hála. Mun in dál dieđe gosa manai eahkes dál. Eahkes niestá. Dan gal Gáijo manná, mii olbmuid gullu. Ja de manne guovttis go bajás garášii. Juo go manná? Dan stuorra garáša. Na, go boahtá. Ai, jutka mii báhčit. Ja okei. Na, ferte ealgabivdui jođán, ii dat ábut. Joo, ii dat. Pro-bivdi boahtá, dat ollu vesa ealga. Ja sáhttá, jos se mu áhčči, vuoi biru de jatkai. Mun vuolggán, vuolgá dat, mun dáppe Gáijo ga luhtte. Mun manan Snappela beallái. Dáppe. Ja, ja. Gal Snappel lea hui safe. Mun gal lean viehkan dán maid viesuid gaskka. Ozan maid veastta. Ii bala, hui dábálaš sápmelaš. Dobbelis veasta ge, mana duohko dien viesu dobbelis, gos don ledjet. Mus máŋga, mun guokte gal čáhppes veastta gávdnan. Dál mus lea nu olu mielde maid mun in dárbbaš. Dán normal modes gávdná DMR, gal lottos. Dat lea go lottos vuoitit. Vuiten lottos. Dál lea DP, DP-28. Dat geakkara hála. Dál lea halba. Dat geakkara hála. Juo go bohtet váris lea. Várra dat. Diet indiánerat, mun dieđán, go lánnet ge. Gos don dál? Bubis. Bubis lánni haktalma, mun in dieđe gos lea. Leago doppe campe, mun viehkalan dalle. Vai leat dieppe? Sihkkarit jámán dál, muhto mun geahččalan. Ja. Mun dáppe ovtta viesu aliska mál. Gulan dáppe gal lea go boazu guohtun. Bealle guohtun, de bealle hoalpu die. Ne mun veinengi. Joo, joo. Diet gal viehkalan áigá, mun jáhkán dalle viehkalan duoinna lágiin. Ja bealle hoalpu. Hui! Joo. Tulvaballain. Ja bealle olmmoš, joo. Joo, joo. Ja mun ledjen vuordimin. Ii go čohkká? Diet, joo, diet. Diet. Ma hittin. Joo. Diet lea, dat laktu, dat laktu. Dat ii lean olmmái doppe. Makkár mearka ba dál bođii. Diet lea dál. Diet lea dál Valheima mearka ba bođii. Akta lei, dat ii lean viehtá. Dat lei, muhto dat ii lean doppe viesu siste, ii lean aktage viehtá. Dat gal campen. Mus ii lean makkárge. Dat gal várra dán ma juoga seis. Mun lean hárve doppe sarvá tornniid čohkkámin. Diet lea manai. Diet joo, mun oi. Ego her garage vas. Joo. Dál lea dan snappela. Vega ja čalmai lus. Ilkan geahččat mu gulmái. Lea mu alle. Na gal dieđe go heaitá jápmá. Joo. Diet lea viehkal, diet vá bajás. Ja gal viesu várra, in dieđe, hallo. Ana ja nali vis. Nali vis gáit. En doppe viesu meha. Nainne gal maid go Suomen. Crazy Bomb. Gal gáijohagat. Joo, mun jurddašin bidjat dokkár, go besen gáijogaluin. Dál diehtit go mun láhkán vuolgit dál. Gáje, rušše okta veahkkin, dat sokta vel dan alde. Rušše okta, guokte. Ega birra. Okta vel, okta vel. Lávva. Smokka siste. Don ain dán mu luhtte. Mu luhtte. Gease mu guvlui. Ja, gease mu guvlui. Manai vis. Manai vis. Ai, okei. Okei. Gullen feil. Fárát olbmá. Na, sáhtát rievdat, gean don geahčat ferte, Josef. Ja, dat, page down, dat, ja, geahččat. Dat má. Mun lean oaččut kontenta go gáje gottát olbmuid. Somá mun dal lean snappologeahččat, dat lea veahá, in dieđe vel. Mus lea homma, ahte son gáje geahččat. Son beassan dahkat Twitch highlighta go gájat gottát olbmuid. Ja. Reload gájat. Ja, vuorddán mun das. Maid dat bumbá bálkku. Helge. Olbmá. Ei helge, dan ala. Duollen terroristtat. Ná, vuolgit saul. Dá mun geahččalan gána. Dego báži biillaid. Na vuolggo. Ega mun lohken rostu, dat doppe lei riidalit. Bilet. Ain biil. Ádde viehkat. Anna gahke militääri. Rostu ain doppe ilbmot dus biilla go dálkasa válddát, de bohtet biillat. Helve, mii dál dáhpálat? Na, jos daga bojale, ehkot dat vel vástán PC. Daga mus nallas bealde, dat mun gal push to talk. Go helge, muhto nangus vázzit. Gávnnat go biilla? Mun gal guhká čeavža dainna. Ja rostan dusa gávnnadit biilla. Dál dego lea buollán veahá. Mus lea biila. Mus lea biila, mun vuorddán du. Veahá lulli, ja gal lea ballon. Nai, pleasa rostongi. Dál lea biila. Joo. Manan go halcin. Dagus mun juo dakkár dálkkas. Mus ii leat mihkke. Fertejit vuodjit. Dál lea vuoja. Mun va dálkkuin. Ja dat lei shotgun, dat beassá beassat musiikka. Helve. Ovtta sohki jur diesa sáttái. Dat ii lean nikte das. Dieppe lea ihan feasta, vulge meppe. Na, sis mun ain jurddašin gávdnat go ovtta hiila. Ai no. Ii, no, no, ja vuoi beare. Vuoi johka. No, manne vuordit mu, mu čuoggái. No, vuolgokko son. Gosa mii beattui vuordit? Ai, de čuoggá diet lei. Camp. Bakkár dás čohkkát biestit siste. Ná. Se lávii nu dál. Dá gal dan viesuvvon olbmot. De boaivvá biila, vai leago buollán, dieđát gal buollán biila. Dál lea, dál lea. Leago? Joo. Mun geahčas mun gávdnan first aid. Oi, njeavvallin ne gahčat mus. Olmmáre measta jápmit. Áno, helve. Ii mun geahčan aidna. Dan njeavvallin. Na joo, na lea mo gal sáhte bidjat. Oaččut dál duon. Dahje go in nu dutnán lullii, lei gahča eakkár. Mun oidnen, mun mannen. Diŋga. Liigebissut. Ge manne sáhtán dutnje veahá dávviriid. Ii leat vel nopealle. Mun saltten jápmit diuskimot. Maid. Elunasta sohte. Dieppe lea sohte. Adammas barveilas vuohta bivdit sabbaid. Dáppe vuollin! Helve. Maja bealde. Røp slow. Ja no go ja sa veahá. Ei, mun haivá, en ovtto olbmot. Tiedje, gal gal olgeš bealde, oainnát go? Oainnán. Divtte man. Gal jápmán su, joo. Ii ge jápmán, ii. Dá álgá bivdit gal liiná go lean goit. 3 killa. Dá normála, se nu, ii dat go bálle damage sun. No just. Joo, ain dál. Mun lean level 1. Level 1 gal? Joo, joo. Ai, ai. Ja galle levelis beassá spellat ranked? 80. What the fuck? Ja gal dat, na mun go jáhkán, na go ne golbma njeallje vahku beassat dohko. Ja juohke beaivvi spellat 5 tiimma. Dat ii leat dat level mii oidno dien gurut bealde. Ii gal leat. Ai, dat go fertet dohko survival menui mannat, hä? Dat go lea. Joo, joo. Ja dat weekly pass level, dus dat mii lea juoga. Ja, dat, ja. Okei. Mun dahken dan vel álggus. Vai mun level 2 láktan, de gal. Na de gal. Ja gal sáhtii nolla, he? Jus mun nollas álggán. In dieđe leat álgán nolla. Mun lean guokte matša spellan. Dul goasttain golbma mánu, ii go njeallje mánu áigi spellan guokte matša. No. Na galgá goddit olu ealggaid. Dat lea ge, galgá goddit. No. Ja mii mannat förstås šeffe ná vel dat, dat máhttá daid báikkiid. Ja. Son vai dál, mii dat buktá. Mii dat buktá. Dat buktá korovkka. Osa mii galgá. Na lulábealde jávrri lávlehkana hui buorre. Dohko lea, mu dáppe nunnán loot. Bilsa njeallje olbmo loot. Helttak. Okto mun duo. Joo, aktonas. Aktonas riehpu. Aktonas riehpu. Mun oktan guvlii, ja de dávnat, de vuorddát dassá go mun boađán, ahte beasan mun nai goddit juoga. Ja gal lea buorre plána. Mun viegan dohko veahá lagabui. Okei, boahtá vel nubbi, veahá dobbelis. Jávregáttis. Jávregáttis boahtá vel nubbi olmmái. Gal lei full spray. No mercy. Dáppe lea level 2, level 2 suttii, dat gal dárbu. Gal sáhtán garra mercenary, ja gal jávkat, hii, ja gal jávkat. Dáppe lea dorra gilvu ja gal báhčá go bohtet lahka, gal váldit. Dáppe lea M4, 6 plohka jus dárbbašat. No, juoksa bissu, dat lea árbevirolaš bivdodoaimmat. Ahte sáhtán ahte Sámediggi doarju mu streami go árbevirolaš bivdu. Dušše lea Sámediggi, na Junus. Junus sponsor. Doremus sponsor. Joo, dat vel, joo, dat vel. Aga vel magan Simsa spellat, dat sáhtán veahá kid friendly. Joo, joo. Dat vel, dat álbmotkin iskkus lágan content. Gea dáppe, ja. Mus lea veahá diŋggat dahkke hállo. Dáppe lean juoksa bissu, dahkke juoksa bissu hállo. Tommigan. Mus maid red dot ja dákkár hommát. Dáppe han stokka. Dáppe lea dat okta olmmái, jus dat dieppe snappala vai dieđán. Dán viessu, dán. Ja sii leat viehkalan. Viessu sohti, ja. Gea dáppe álgu dolu. He? Dáppe gullo njuikeme somás lásas. Mu alde dáppe goit, gea dál. Snappala lea. Ja gea dolu, gea dáppe. Mun dal dolas dá. Ja, mii dal vuossá gápmi vuossá, mii dal hommáme. Dáhki alde, dáhki alde, dáhki alde. Dáhki alde. Dulen. Mun lean safe. Rabá gon sisa uvssa. Voi helve, ja diekko. Diekko go beassá. Voi helve. Okkoli. Die lássa, lássa ráigge, lássa. Die lea lássa. Lássa ráigge manat sisa. Joo, go bai. Dáhki alde lea, ha? Dáhki alde, dáhki alde. Helvete, dámbis. Gal dat lei lihkku mii beassat holdá álgit. Ja, lei veahá, mus lei veahá stovdani. Gal sii boahtit dieid Miramar, dat lea min máppa, mii gal leimmet buorit. Joo. Muhto dat lei min pro stream, dat lei, mii leimmet nu čeahpit doppe. Don han leat min sámi pro streamer. Muhto mun máhtán spellat The Sims 4 ja The Hunter. Daid mun lean čeahppi. Hui čukas boahtá áiggi Simsas, go oahppat dan beatnaga čierrá go vel čohkká. Joo, ja máhttá mánát, na guon dahká. Joo. Mii gal oaččuimet dan máppa? Na gosa mii galgat čunnut serveri, gosa mii galgat? Leago dat buorre báiki mii lea lahka geainnu? Gálaniitu. Gos dis Gálaniitu lea dás? Duo lea Gálaniitu, ferte leahkit. Jalgesgieddi. Joo, mun, na, mun manan duon Goaskinvárrái. Ii duon, Náibešála. Goappá, goappá bealde dáppe Goaskinvárri. Goaskinvárri gal lei de gos njeallje. Duo lea Beahcegašvárri. Na, man diehtá gal hensii. Duo lea Bealjáš, duo mu márka. Ádje. Na lea vel, ja. Mun in dieđe, mii dál. Ávži, gos dáppe Ávži lea? Lea dáppe Ávži. Duo mu waypoint. Ádje, joo, joo. Ii lean gal vuollemat Bealjáš. No lea, no lea. Got dat dás dat gal ne fiinna waypointtaid dahkat? Dat dal lea siste. Høyre mus, Alt ja høyre mus. Ai. Eri vesa bes lea okta maja beal. Guovttis golmmas maja beal. Ja, muhto dat gal manná, na, ja, dat manná, hä? Joo, dat manná, joo. Joo. Jos dohko mannat. Leatgo mii speallat? Vuojan. Ja voi dulen nokkia. Die lei okta gáikki parachute hui Die lea mii lea, dies. Ii leat nu čeahppi speallat. Ii son rada haktas spealage nu čeahppi, mii lávii Huntera speallat ja nu. Dál mii gal vuoitit. Nugo jáhkká. Na de mii gal. Dál gal lean, dál lean 100 proseantta mii vuoitit. Leago Winchester, leago dat buorre bissu? Dat lea buorre. Nugo. Dat lea guovtti geardde goru, ii hui jođánit báhče. Jaha. Oi, vai gal lea gahčoutman. Joo. Jaa, na mii diehtit. Áibbas ortnegis. Ii ná čuohkás báhčit, dat lea tutu, na, joo, dat lea tutu. Ii leat gahčege baljo láddet. Jaha. No niin. Dat lea tutu, dat manná hui njuolga. Dás diehtimin dás galgá váldit. Mii dat mus lei, na mii dat ovtta bissu namma, dat stuorra Rambo-bissu. M249. Ja. Beaivi nu badján. Beaivi go badján, Suoma, nu olu otulis dat áigi. Hä? In dan speala. Ii leat duohta, mun gávdnen dušše hávláriid ollas ens. Gal lea normal. Normal lea. Extended magga, mus lea vissa golbma extended magga ja 8-scope, muhto de gullo, de gullo báhčimin. Ja getin lahka. Ii, mun oainnán daid. Die lea. Gii de? Ii, duoppe, dien viesuin. Na voi dulen Jussa. Dál mii fertet vuoitit, nugo Jussa lea veahkeheamen. Ogo? Joo. Die lea leahki. Ja, vær så god. Ja, what, mun boađán, mun boađán. Gos dat leat goddán din? Mun nohkken, de lea logge olmmái. Lea. De gos dat lea? Juohke. Hei báhče, mun lean guokte nohkken gearggi lusa. Viehká mu lusa okta. Fubis lagamus. Okta lea áimmuin. De leat gearggi luhtte, gos vissa guokte nohkat. Du bajá beale. Mus, mus olmmái dál mu luhtte. Dien gearggi go leat meinemin? Mii Fubis lea rohkama. Gearggi duohken okta nohká. Mo dien guhá siste. Joksago min snappela? Dat boahtá olmmoš, dat boahtá olmmoš dál. Biilla luhtte, nuppi luotta biilla luhtte. Dien duohken biilla. Ferju, bye bye. Ja. Okei. Ja Fubis ja Geargi goddet. Muhto mu jovsse dáppe. Na go mu jovsse. Dat gal lea juo. Mii leat dieđusge njealjis nohká. Na boahtá okta viega. Gos dat bohte olbmot? Ja mii dat Gáijot doppe. Geargi, voi Gáijot. Geargi go. Na! Na jo, jo. Dal beasat mu geahččat. Prem gol, dien gol, de sihkkarit luhtte, go mun nohkken guokte. Ole leahkái, vai dien. Dien, jo. Oi. Ii, mun godden ovtta olbmo. Gos dat leat, Gáijot? Ai, mun bohten, mun bohten, mun bohten. Dat lea diehtit, dat lea diehtit dáid olmmoš, hä? Ja. Dulen mu go de gos dat bissu, go nie gal nu bissu. Jaha, jaha. Don mu čuoggás biila. Altså, fire, dat sykkel, sykkel, bidjat dainna maŋŋel. Joo, ahte geahččat leatgo dus massara lávkkat dušše. Una dulen lávkkat. Una, jo. Váldde ovtta medisiinna vai ealát. Joo. Gos don sihkkela lohket leat? De. Dulen, ja mun beasan vel ge vuojašit. Vuolgá vuolde. De lea lehket, dat leat jo boahtimin. Mun gal vuolggán du mielde. Beasan válljet musihka. Mii dat, vearro guvlui manat. Ai, mun galgen geahččalit skápe vel dat olu. Vearro guvlui ges manat. Go dat ge free look dat, oi, nie, just. Gosa leat mannamin, Gáijot? Na, dohko circle. Iigo vel tšonoman. Joo, iigo sykkel. Ii, dat mun gullen du. Oi dulen. Na, dulen, mun go tábben olggos. Geaga dalle fitča sakkel. Ii, mun tábben olggos. Maid mus bođii ahte Steam Overlay. Makkár homma go dás lea, en dál nu burjat diŋggat. Hele, go mun dás nálu ja. Máhttá mus lea. Dat lea gal munnje goddit máŋga olbmo. Vai dakkár. Goit dat gal válddii hirbmat. Mii lei control? Nie, just. Nie. Iigo son stuorra lávka? Dá sin gal. Duoin dat gal soitet. Sáhttet leat olbmot jo váldán. Diet. Nie. No. Ii. Goit dat gal. Nie, na. Bahál. Ja, åtte. Muhto go mun čohkkán shotgun, mun beasan válljet musihka. Oi dulen, mun lean Jiella-várra, ii vasa sadden. Ja, ja, jälkeen. Muhto jieldán várra deike ollu. Ii muhto. Dulen. Ja, makkár musihka mii guldalit, Gáijot? Na. Mii gal easka sivártala luoraid jo gullen. No. Makkár mis vel lea? No Báhpabiigá, go Báhpabiigá, máhttit go mii Báhpabiigá? Sullii nie, mun in riekta darván dan luohtái. Ja darvánan riekta. Ma mun spellet. Na, Liine Zero mun goit máhtán, lea min sakstoragas. Liine Zero. Dá gal ferte čukču juo, eai ge maid boađe čukču. Dá, ja čukču. Juo. Čukču. Ii dás mana, vittu, nie olbmot gullet, moai dat dáppe spelle. Maid bohte vuodjit viesu mielde, olbmot nu juoigaba. Oi, hele. Dulen, juo. De Finnmárkku bázi vázzit suoidnebálgáid billistit. Dál olles dálvvi dego kopteriin girdá son dáppe. Ja dás go mii dál dego bisánit. Dás moai dál dego válde vakádaga bottu. Dás olbmot lea. Mun gitta dan alfeirro gullen. Mun bis. Dáppe in go jáhke dahke. Ja diet lea gal eanet dál seainnis mus stuorra hávga vai mii lea. Dat njáhká. Dat njáhká dál gal, hä? No na. Ekte njáhká. Ne. Go de duosttat gal jáddadit dalle, na geahččat, dieid dan manná jáddadit dáppe. Dalle lea quick tipsat. Oro, muitte, mii dakko on-screen key guide, nie, dien. Apply, nie. De. Dat dat fiinna. Gal albma njáhká. Gal dat vel orru leahkime, vel lágan njáhká. Viehka. No niin. Mii han oaidnit dáppe. Dulen dat nálge. Lágan. Belloskil. Belloskil. Ja mun dieđán, ahte dat lea Áilloš dahkan, bidjan sániid Morten-Ovllá luohtái. Joo. Ja, va? Nu lea dat. Morten-Ovllá skándikvárgan. Áilloš de bijai ođđa sániid. Lávii dohko mikselnánná. Lávii, muittán, dat lávii Áilloš veahá suoládit luđiid ja bidjat ođđa namaid. Vuoi, dat biila gullo. Dá boahtá. Ja mega baŋkole. Velle teine base, stuorra base sin vuolus ja bázi. Doppe lea guokte. Ollu. Deiven, mun moddii go hieppen deiven. Leaga deiven. Sii lean guohta logi láhkai. Ja, váinnáma. Na de mun, ja mun gokko, de mun vihttasii báhčen ge. Ja, ja, mun gal dus gal sállán. Lea, danne dat gal deiven, sáhttá vel man dat lottene báhčit jus dárbbaš. Ai, ahte sáhttá viežžat, viežžat munno biilla ja moai vuolgit. Ja, jo, mun mielas dat gal vissa vuoján. Juo. Gosa mii galgat? Dohko mii galgat Čunnudjerru gulii. Dat mii galgat oahppat namain. Dat gal lei vel mihtilmas namma, Čunnudjerru. No, dat ferte dál dáid gohta Scandic rauga. Ja beare vissa nubbi biila vel dunnos, jus áigubeahtti váldit nu. No, ja, mas maid vihtte Scandic. Danne mieluit. Ja ves juoiggastit. Ja leat gullan dan punainen mönkki. Ja, ja. Dá lea fal leaika vissa. Dulen. Geahča makkár dámpparat das dan punainen mönkin. Álo de. Sáhtán vissa luokkara bidjat mu streamii, go mus lea punainen mönkki. Olu, kiitos paljon, Kolström, oi. Go dat go Tommi máhttá suomagiela, Tommi sáhttá giitalit Kolströma, go munnuide lea dan dakkár. Haluamme kiittää Kolströmiä sponsoroidusta punaisesta mönkistä. Meillä on erittäin hyvä sponsorisuhde ja uusi punainen mönkki löytyy aina silloin, kun on tarve. Kiitoksia Kolströmille. Muistakaa käydä Kolströmin kaupassa. Ostakaa Kolströmiltä. No, ferte gal juo oasa addit de Kolström munnje, go nu olu kundariid dál dat saurna, dat lei. Dat lea čeahppi, dat lea Sámedikki presideanta. Ja, ja. Dat mus lea problema, ahte dás dál Kolström máinnustit. Voi helvetti. Ii, mun muittán. Vai mus eai gal, mus vihtta geahčči. Ja golmmas dain gehččet dalle ptin. Ja daga maid. Mun Kolströmas oasttán skuter. No joo. Ja gávol dohko várra. Go han Ja go dás šaddá Twitch affiliate. Ii affiliate, muhto Gii mo? Affiliate. Mo vai gájet? Don. Don. Ii mo, mo mo ja subscribe button. Mo, ii, dat lea oainnat, mun šattan, vai mun lean astan dájusa streamet aktivahkui. De veahá dávjjibut streamet, de mun šattan affiliate. Dat lea áidna mus váilu vel. Veahá dávjjibut streamet. No joo. Mii, muhto mun galgen disdaga, go in mun astan. Qualifyen dasa okto, muhto dalle mii galgat turneringa ja streamen juohke beaivvi vahku. O jaa. De dasa fertet dan joatkit qualifyet vai? Olles áigge doallat dan badjin. Ii, mun árvidin. Ja mun in goit dál streamen, mun lean muhtumin streamen veahá ja mus goit lea dat subscribe. O jaa. Jaa. Váldde sállon bajás, jus boahtá, boahtá loddi. Vierra. Boahtá loddi, dáppe sáhttá loddi boahtit. Gal buorre báhčit. Oainnát go maid lottiid doppe? Gáijit. Dá osa. Diet lea huolliin vesaluhtta. Diet lea oainnat ge. Dát. Dárbbaš gainna nulla liidit. In ge leat báhčán oalgái. Mun lean ovtta ráigge. Ja, mun vel váldit dálkasa. Dá gal leat oba guhkás viehkan dunno fievru. Dál gal lea naša fievru, gal dat gal viehká, ja. Gearggaimet go mii goddit, ii leat oaidnit. Dat gal vuodjái, dat man sinne fievru. Dat lea oainnat veahá glitchen suovadjá, hä? Dat lea fievru maid don bážát. Nugo, na, buorre lei beassat fievrruin gosa. Go mii joatkit dohko. Njuolga, njuolga, gosa dát lea, luksa. Mun jáhkán, moai letne veahá buoret sajis dál dáppe. No veahá dáppe, veahá lagabui beassan orrunbáikki. No man, jo, jo. Dát gal siidii mearra. Mearra. Sákerra. Doppe orui lihkadeamen, muhto nuppi viesus. Mun sáhtán vel dien meaddel nai viehkat. Jo, jo. De vulge. Na mii fertet Leaga ma, dát manai, dát olbmot manne. Gullui, jo, gullui biila manai. Jáhkán, mii duon viesu bokte viehkat, hä? Ii, ja de lean mun nu dahkan. Dál lea guhkki, vel dat man duon nuppi várrái. Dál, oi, lea manai. Dat manai, jo. No ge dat mun runaluotta lea dahkan dál? Mun. Aha, dan dat mii orrut mii, mii viehkat. No jo. Beasat spillet dan ruovttu, sáhtát beassat maŋŋel de manne. Gea makkár vákki bođii dás, su borre guoktun mun. Go lea vuorttu. Vuorttu maŋŋel, sáker dál ii ru alruonniis dál ge. Lei. Sáker ja. Dás lei čagan dan munno válheimá. Dás lei čagan dan munno válheimá, dás gal lei. Bidjat áidde čaggaheimana, ii viega go luksa. Ii mu davás, die lea, ii viega davás dat bohccot. Ja gal duon viesus olbmot. Ma dárven vákkerast, hä? De gulli suola leamaš munnos, dunne eallobihtá. Die lea, gullui vel báhčaseami. Sákerra suola, sákerra, go ma jolle ealu ruovttii. Die leat duolva ládjet. Dat leat munno mástan dohko. Ii sákerra dan ealu, ruohtta juohke sáhtát. Oi, na guokte leat heaggát, ii, ii. Gávcciin leat heaggát, oi, na. Na. Die lea gullit. Ja dat gullit nu guokte báhčet ráŋkka munnos. Dat mun in dieđe gosa dat lea mannan. Dat lea mannan. Dat gal lea ba nohkan. Válddii ge dálkasa oaidná. Váiban guođi ja válden dálkasa. Ja dálkasa. Dat lei čoggais, dohko it hittá lei čoggais. Juo. Beassat go mii dál bávtti bajás? Go dat orro vel buorre doaivvu lihkeme. Gea, mus hui buorre kondišuvdna. Buorre lea ge muŋkiin vuojaš dussit, dussit. Na galgá lávet dálkit, dálkka dat galgá lávet seastit. An dieđe bensiidna láve nu divrras dán áigge. Ja munno eallu mii lea, munno lea sassa eallu. Doppe. Nu lea, go muŋkiin sa vuojaš, dat gal nohká dasa. Nohká munno eallu. Dál lea juo njoavvan guokte, vai dat beasat? Ja. Na ma dáppe lean olbmot, hä? Dat hittán vuonjjás deimi. Ii gullo. Itgo leamaš? No, nu. Doppe, dulen, ma dehtán Álttá birra. Dá maid fertejin geahččat gokko munnos lea čora. Mii áhkán doppe dobbelis veahá, mii eat die lea njuolga oarjjás doppe mii áhkán. Ii leat vel dobbelis, vel oarjelis. Gullui doppe. Na mii dál gávpogiid? Dát gal lea gorra lean Áltá lehke, mii stuorát. Álttá beallái maid leat. Dál lea Fálesnuorri. Fálesnuorri, jaa. Doppe dakkár fiinna sid. Gos de báhčet, doppe vuollin. Dulen. Mii joatkit. Ja borre. Biila. Die lea valggu, divtte báhčit. Mun se biila. Die lea valggu. Biila leat jus gal ge báhčá. Biila, dat boahtá biila. Ja. Voi helve! Báhče, báhče, báhče. Beasa meaddel. Báhče, báhče, beasa meaddel. Dulen gáje jo. Diet njuová muđui stuorra spáici. Ja, dat gal leige. Ei, ei, ei. Ei leige, gal de maid addalit. Vuortán veahá dál hiilat ja bidjá veahá. Mun ferten veahá váldit dálkasa. Ma válden beahte oinnalágiin manne beahte. Joo. Dieppe gullui. Dieppe gullui. Mun in dál gille báhčit. Gosa diet lea? Beassá sutnje sisa. Dákko lea halburi. Doppe. Oi, doppe guhkkin. Geahččá ahte birra viehká dohko bajás. Doppe guhkkin oidnen olbmo, njuolga oarjjás. Juo, dat báhčá mu, dat báhčá mu, dat oarjin. Mun galggašin beassat luotta don beallái. Dál lea ge munnos dál veahá. Beassá beahtán alla várrái. Doppe lea, juo, doppe lea, gullui olmmoš, nii. Gulat go mo dat báhčá? Gulat go mo. Ealli. Vuoi sá, doppe lea duhát man. Et gal leat go soalddát lurkkaid. Mii eat máhte mannat dohko helliskugiin, ii njuvve birra eppe. Doppe gullui vel munno lullelis olbmot. Doppe stuorra vári alde leat olbmot. Bohte munno bajábeallái. Gea man stuorra feasta duon. Mun gal báhčen duon. Dulen, na mun válddán verra bissu, válddán. Mun vel oahppan dien bissu váldit. Doppe lea guhkkin njuolga oarjjás, 260. Doppe guhkkin, mus nohkan suottiin. Doppe munno badjelis njuolga davás doppe. Die lea oidnit, dat davvin olbmot, dieđe vel oidnit. Dá gal makkárge hiilat. Juo, orte. Bandage damage. Orte dá! Munno lea lahka vuolábealde olbmot, hui lahka. Ja munno badjelis nai olbmot. Na vietkal nu badjin, dá hui lahka vuollin. Joo, mu bádji ávehit. Ida. On očko vissa dál. Na vissásit, ma ovtta olbmo godden. Mun gal sii vel oahppan piikkahallama ládjái. Eai, dat lei vissa guhkki Snaplas ja. Stin pissas geahččat. Gal lei sama. Ega oaččui máŋga gille. Ovtta gal lea goddán gai. Ovtta. Na gal dat lea vel máŋga. Ega, ma elle mánno ovtta. Mánno vissa elle njuon. Ja ma sáhtán gohte nu ollu, go eará gohte olla sealá. Ja báhčasa. Juo, báhčá gal nu gal lea, munnui. Dat mus gal lei gártan čieža geahčči. Golmmas lea, dat lea diŋga. Ja ma, dat lea buorre go mii leat das bohtet guovllat. Juo, nu ollu vissa dahkat. Kas mun bidjen dahkat mu bottaid geahččat? Dahkat mu liigekonttot. Vihtta duo. Mus maid liigekonttot. Lea liigekonttot go láven dahkat teststreamaid. Mun gal dahkat bidjen geahččat dat mu hommá. Ja, joo, mun vissa, mun vel ovtta viesu dahkan leimašii. Mun gal seitán spellamii dán hommá ovdal go dieppe bođii. Gohčodal dohko galgá beassat. Oi ja, dál lea maid mii viggamin dahkan. Ja vel čuoččut ovdal. Mun lean. Dulen ahte jo. Joo, bierte. Ovdal ges manná. Mun galggan mannat jakti geahččalit dien. Muitte, ja de buorre go hoigu lei huls. Oidke, deaddil oktii vel dan, guovtte geardde deaddil. De gal. De mun čuoččun dás. Mii go luitte, ja ii han dat mana vuollái. Viega dás dohko nuppe beallái. Ii ollen, Dulen ii geahča ahte. Diet leago heaŋggu bállu? Ja gosa mii dál mannat? Gii dat mis diehtá? Fubi stor diehtá gosa mii galgat. Diet šeaffa gal dat ferte diehtit. Die, mun gal jáhkán mii jápmit, die. Ja. Joo. Ja. Dat lei garra soahti. Bissu ja čohkke čihkii ja vuordit. Na joo, na mii ge, na joo. Na mii ge dahkat nu. Suvvo dál ráđit. Gullot go gájit? Joo. Joo. Dál leago dás friendly fire? Joo. Aha. Vátse mu báhčá gájit. Ii, mun ollu máko her. Ii dat bálká boađe goassege šeaffa báhčit. En, to, tre. Dulen, na mus ahte varra golai ollu. HP gal lea 50:s. Gearggan gal dat mu ollu sollengi. Sákare, mus gal lea hávlár, albma loddebissu. Oi, helgi. Gosa manne, leago en hetke. Mu okkalko. Maja bealde olmmoš gullo. Dat gal lea Fubis. Joo. Fubis dat lea gii oppa njáhká. Mus veahá dálkasat, dárbbašit olbmot. Suodji mus ii leat makkárge. Váldde, váldde veahkkin veahá bor. Mii gal, ii go luohte mu hávlárii? Mun juo nu guhkkin, nuppe beallái gámbár. Hávlár, dat gal albma lodde jahkái. No gal su diehtá. No. Hálatgo dálkasa? Dálkasa mun. Ja, juo, juo. De válddát. Ahte mu kámera lea nu báttár. Oidnet go suoji gostege? Pogros. Doppe gal šaddá máilmmi soahti. Hirbmat, dáppe leat olbmot leamašan. Soitet ain olbmot leahkit. Ii lean suodji gostege. Dulen nai. Lea hui lahka mu. Hui dies dat. Mus ii lean suodji. Niman. Ja gal dáppe mu duogábealde gullui olmmoš. Joo, mun. Snap. Joo. Jatkalii. Ai, vuoge deppi juoigas. Vuoge mun iskale gáppa suoji. Jásin go suodji, áske. Dáppe leat olbmot olggobealde. Oi. Duogábealde viesu. Duogábealde viesu. Manai birra. Gos? Duogábealde viesu. Dat manai birra, dat manai birra. Duohko. Dat manai juohke, dien guvlui gos mii bođiimet. Mu mark. Okei. Ahte suojagána. Ja son beasan suodji, ja lei, ii, jammer pack. Mii dat jammer pack lea? Dakkár. Dakkár boahtá blue, de ii oaččo hitta das. Leago hávlár vai M4 buoret? Diet lea buoret bissu. Dá gonus munnje, muhto vieha, ai, ielan gus. Mus leat gal pillarat ja dakkár hommát. Dá gonus. Ale mu, doala medisiinna, mun ain eatnamis. Dáppe lea bandage. Na leat, hálatgo healet doppe? Gosa viegai ja mii áppeli? Biesikkari báhčá. Mus goit first aid, dat gii dárbbaša. Dá lea, dárbbaša jus. Dat manai vel, ii gullon šat jietna, manai vel guhkás. Ai, sain báhci grip. Grip. No niin. SKS, dat klikkaa dál. Earát nu guhkás juo gáidan. Gos die soahti gullo? Dahje guokte iešguđetlágan tiimma. Ei vittu, just det. Ja, na vulge. Dárbbašatgo mii bensiinna, jus min gánan punainen mönkki. Dan han sáhtát njoarrat ja báhčit dan. Joo, pau. Dan mun in vissa dahje geargan geahččalit. Mun heiten PUBG ovdal go diet bođii. Ollu mun in geargan geahččalit. Dat máilmmi. Dohko maŋŋel dan tonkka mielde dalle, mus tuo ja njoarrat. Vai nu go mannan dahkat? Joo. Sáhtát vissa njoarrat miehtá, muhto ii dat 3 minuhta biste. 4 minuhta. Ai jaa. Ja jus de bohtet biillain dohko, lei juo báhčán bensiinna, buollá vissa viessu. Ja nu gal nai sáhttá. Mun lean čohkkán guhkes áiggi geahččan dan. Lean su YouTube ovdal. Dolin. Čohkkán rabas speallan PUBG. Joo, mun ain dat speallan. Die lea nu biila, vuoi. Ii lean mihkkege punainen mönkki, mun gal dat ferten dohko. Pikka. Dat lea Yamaha Grizzly, ruoná. Na, mii dat, mii dat gal lea. Gal don fertet vilbáris. Ale, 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 ale. Iigo leat du vuoján dat? Buoremus fievru mii juobe gávdno. It don goit váldán Grizzly. Gal lea buorre fievru. Grizzly. Ja go nu, dat ii dan, nu guhká go lea punainen mönkijä, gal lea buorre. Mii dat lea extra dat mii lea. Ja gea mii somá, dá visot lea siste. M4. Lát. Dá gal vuolggán visot dohko geahččat. Na gos dat lea Fubis? Ahte manai okta iska guohta, muhto veahá mun nu várejis. Dieppe gullui biila, dieppe. Gos? Dieppe gos Fubis lea. Aha. Mun sáhtán maid, mii lea sámegillii lohkat. Daid, guđe guvlui. Mii oarjjás, nuorttas ja. No. Doppe leage Fubis, veahá soahti doppe su luhtte. Maid bat, dárbbaha veahki? Doppe lea olbmot. Eli. Tule nyt. Gos, dan viesu siste vai? Na, mu márkkas gal lea dan viesus okta. Ja nu okta lea dan bealde, dan bealde. Dan bealde, dan. Na, stuin viesoimat dieid jurddu duogábealde. Ja ge mihkkege. Dieid mun rággan, hui rávddi santa. Okei, ja, gal mun in olggos dan viesus. Na stobu duogábealde, gal balan diekko. Gosa dulen dat bázii, dohko bázii. Okta lea, Martin, dien viesus. Ale flánke, mun lean stikken. Gosa? Ja. Okta lea okleman. Outfit, dan bealde leahkit. Vai dan viesus, mii dál vuolábealde. Ja. Viehká goit dan beallái. Eli viehkala, na. Osti oli. Gasku luotta, geađggi duohken. Ja báhčá. Dieđusge, nu beaga. De, min báhčá, dieđusge doppe guhkkin gullit. Dál soahti. Dahje hállá. Yes. Gosa dat nu bázii? Ai, vel. Vuoi, mun in geargga duohkái, suovva duol. Ain go suovva, geađgi. Osta nobil. Dá lea seamma sajis. Seamma suovva dohko. Olgun viehká nier? Vel snáipe nu guhkkin. Ja. Vuoi, dat bat viehká nier. Jeppe gal. Juo. Cakka. Na, min duogábealde goit sihkkarit olbmot bohtet. Ja golle gáppa ahte mii oppe. Gullo min, mu bajábealde báhčimin. Stop, min davvis ja norretilis. Juo. Ale guokte. Gal leat lahka. Juo. Dá lea lahka. Dá váidit. Mun váiden mummi. Guđe guvlui? Dá lea juste south. Hui, hui lahka. Juo de, juo de, ja báhče mu. Mun lean meddeme. Dá lea fokkusesti. Hei, de. Dulen. Na lahka leage. Lei áppi njuiket. Ja man jođán. Olles. Ja go dán unna stobu duo siste, hä? Ja fergla het lahka. Ja, na suova siste lei. Na goddo. Goddo go suova, olbmo mii lei suova siste. Ja. Okei. Mun dáppe veahá dálkasa váldime. Dugo báhčestit? Ii. Lea norgars. Gitta dan suppress. Vel, juo, ja. Dáppe gullo olmmoš. Ja ople árven olmmoš. In gullan gos báhčá. Dáppe mu duogábealde gullo suppressed. Dakkár nuppi máilmmisoađi bissu. In dieđe lea. Dáppe lahka mu, doppe lahka, lahka mu dáppe lea. Diet lea dat mii mu, don ain dan geađggi luhtte, dat lei. Dulen. Ii lean nu álki háktu spellágat. Ii lean nu álki, Jeppe, jungelis gal. Mii leat sápmelaččat. Suhkkes guossavuovdi gal lea. Galgá leahkit biegga njunnái, nugo Johan Turi čálii girjjis. Girjjistis. No niin, pojat, pojat. Ja somá oaidnit go lea sisa, galle levelis mun lean dál. Váldit neske geahččat. Ja 25, ii dat nu johtilit gal mannan. Jáhkken dat manai veahá johtileappot dat hommá. Á, dat manná go beaivvi váldit. Na, árven šaddá. Jáhkken mun levelastán johtileappot go mus lei seahkka, čoku, dákko skuovat. Martin, Martin banána vieđalit. Ja. Dalle maŋŋá go mun spellen, jáhkán. Na go mun, go unnimusat guokte, orun muitime, mus lei goit chicken dinner go spellen solo. Dalle dolin go mus lei meakka. Das gal lea guokte jagi áigi. Ja gosa mii dás mannat? Ja. Mun manan. Ja na mii čuovvulit Fubisa. Beassat banána borrat. Dán bottu. Á, ja. Mii vuolgit stái. Mun galggan. Mus lea plána, mus ja guimmiin, cegget viesu čakčat. Buorre lea iskat. Iskat guhtemuš semeantasorta lea buoremus. Mii lea, makkár galgá oastit. Dulen nu galgá Fubisa čuovvut, jorgala vearru guvlui, mun ma álgán. Leatgo mis dáppe olbmot? Juo, leago okta go lea mu gurupáhka. Njeallje, njeallje. Manne buohkat. Joo, ainnáma. Mun lean jápmit, no go jo muotná homma dás. Mun gal jápmen erge. Gahčan. Gáijo gal luhtte leahkit olbmot. Henni go deivven dan parašuvddan. Mana, mana čiehkádit. Joo, mun geahččalan. Mun dal dál vuorre die olbmo. Dat gullo bohte, mun dal, mun čiehkán. Mun sii eai leat, mat dat lei okta veahá. Onas vuohta vuokturat. Die dat, dulen, dat oinnii mu. Gokent. En dieppe. Ferjus ja bážit. Mus olmmoš dáppe. Dulen. Ii gusjus, mus ii maid. Dát gal vessis. Áibbas lahka geargga. Oo. Joo. Mun brei in guhte gátte dát. En, joo. Joo. Mun ja. Bohte mu viežžat. Oh, helvetti. Oi, jus muska ja. Okei. Vuolde. Mun mark, okei. Juon vesa luh. Mun vuolde. Okei, okta dieppe mu duohken. Báhčel vai? Guovttis pyssypá. Okei, mo dat beassá nie lahka, mun in gula. Gal lea vel veahá. Gal lea helve, vaikko makkár nuba sáhttá goddit. Ii danke dái vai. Jan ma gal lei. Dat lei pihkki vel du. Duolle na jo. Lágas. Geat ledje lágas dáppe. Ja. Tiedje go hellu. Skal sette solospillet lihkku. Olles vi aukko. Mii aga fertet huiket jo, dat geimi. Dahkat valde like, olmmái aga kontenta ráhkadit, ii gal oktage čekke. Mis dat gal lea jo buorre kontenta, muhto ráhkadit, mis lea min johkamohkki, mannan mohkki. Jelle vári máŋgii darvánii. Joo. Ja mun lean ovtta olbmo goddán. Gal lea jo rollet dohko. Ádán vuonccá bassime. Vuonccá vuoššá, vuonccámállása vuoššá. Joo, stilai. Stilai sis. Mun aŋka dál Gáijo mielde, mun náppiskan. Mii dál báikki. Dál ođđa, dál mun in goassege, oi dál, oi, mii ahte dál lei ođđa. Gos dál, dál mun in goassege leamaš. Dál lea veahá rievdan dál báikki hommegat. Mielde power plant. Oi, dál lea hirbmat rievdan, dráigan go mun dás speallan muimis. Mii dat muitala, Gáijot. Na. Got dás gal dahkat emotes, gii dat muitá? Mii dat emotes lea? Nie, ii go dás mannan nie dánsat, nie. Vai leat go váldán eret? Mannan vissa, joo. Got dat lei, mii dat galggai deaddilit? In dieđe. Gii dat muitá. Emote. T I. Ja. Na mii dieđát proston, doppe go lávii niibbastallat. Duo lea Shooting Range, dat lea goađe geainna báhčinbáiki diet. Ja nuppe bealde dál. Okei, almma splitte, gosa mii galgat. Miga mii lea daid? Ja. Ja. Ai, na pio juiken, ja, ja. Mun lean Gáijogiin duohko veahkkin dasa. Mis guohta mu veahá. Mun lean muittalis. Beare, mun lean Snappela mielde, dieppe lean hámppa. Joo, mun lean, no. Mulla lea boahtá ollu tiimi, mun gal ogelus. Jaa, no. 20 tiimi. Ii, bollus ja okko, ja. Mun gal lean Gáijogiin dáppe guovttá besse. Gávstallii. Okta beare, njealjis don bealde. Váldde beare dien viesu, mun flottan duohko dumis. Jaa, duohko. Ja. Dohko manná jakta, Gáijot, dohko manná jakta. Oi herre. Jorkkit gal dáppe lea mun ja veat bissut. Sáhtte juogaid. Ma gal juhke. Dáppe go hávllár, buorre lottiid bivdit. Joo, mun juogalágan bissu. Leago bissu. El bá. Dáppe lea, vai dulen, válden verrat. Buorre hávllár. Dohko gullo viehkame bá? Olggobealde mu viesu. Gáijot. Leago dulkka olmmoš vai? De dulkka go dáppe. Mii lohká? Leago dulkka olmmoš vai? Ja, mii áhkku lohkat leago dulkku. Áhkku dulkka álki olmmái, Jere. Jere, mun sil lean otná dulkku. Joo, no. Mii áhkku dulkku, Jere. Jaa, no joo, na gal. Joo, nin dáppe dulkku. Ja lean iskan daid viesu. Na, dat lea mun overt doppe. Snæbulje. Ii lean. Snæbulje, Fubis. Leago iskan daid viesu olbmot. Joo, ai, mii gal leat, hui, hui. Mii leat dál vuojána. Mun gille vástá gávdnat vuon jápmit. Gávdnat go biilla, joo. Joo, a boanda. Mii dulen. Mii gal diet olmmoš, ii leat biestet. Gosa mii galgat? No dat go ogelus, čuohke. Okei, oainnát go du sekkár, mii dakkár vifta. Diet oainnát. Joo. You know, the, you know. Makkár musihkka leat hálat? Dat gal, dat gal, mun in gal gullan dakkár ođđa jallabuori musihka. Jaha. Lávii, mun dieđán leago hákkil vai mies čuoččui. Mun in dieđe. Dat gal leago gullan, leago vuollecepsálmma, joo. Jaa. Diet Fubis, nie. Ale, ale, dotte, mii vuodjit. Joo, dat Fubis johkii, šotka, no, dat lea vállje musihka. Vuoi, dohko, gosa, Snappel. Ii manná sa. Makkár Martin dat diet lea? Skateboard Martin. No mii dat bohtii, Fubis ii leat vel válljen musihka. Dat lea birra dáppe. Oja, dulen. Gii nu bádasii? Dat lea miehtá dáppe, dieđusge. Don rávddá maid olbmot. Ja mun ain goit dál lohta vissa sohkit. Dulen. Káj, mun dárbbašan. Kárjus, ba munnje veahki. Dego viesus. Olggobealde. Guovttis pissubadon. Mun hiillen, mun hiillen. Oi, dat ii váin, dat ii váin. Ale goddá mu revolverain? Ii don doallan dien. Vuot, vuot, ii, dat, jorgge mu guoli, jorgge mu guoli, vuot. De, dat manná resset olbmo, doalan. Ja. Mun válddán oge, mun ferten hollet. Dál buot, dál buot, dál buot. Guokte mu alde, guokte mu alde. Doala, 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 doala. Mun doalan dás. Mun lean vissa siste. Ale, ale mana, ale mana. Ale mana, dat fertet doallat, fertet doallat. Dohko, dohko beale olmmoš. Deiven goit moddii, deiven goit moddii. Bohtet mu ala. Ja. Mu vissa bohtet. Ja, de válddii mu. Dat gal dies vesta mus dehe, dan gorra, Mattias. Mus gal vesta. Mun de bajit olbmá. Level 2 vesta mus. Dáhki alde. Dat nai. Sá vuolgilii boahtá botta maŋábeale. Ii lean botta. Mun márke, mun márke dáhki alde. Don doppe go dá. Don doppe. Dieste. Dat lea beare čuožžun olles beaivvi. Dáppe soittii mu goddit ja bui mulusat viežžat. Jus mii leat buot dáppe, mii leat eallimin. Dego mun puššen. Geainna de bottat nu sohtet? Doppe botte, doppe botte mar. De crouch okta. De gal lea puššan dohko várrái? Há? Ii go leat oaidnu? Mun in gullan dango. Ja várrái gal puššan, dat lea čohkká váinna. Okko lea čohkká, mii lea čohkká seamma diet. Ja juste gal biila, dat gal manná vuodjá, čađa bávká sovdni. Ovdal go boahtá ieža várri vastán ala. Gal lei mannan dohko. Die lea mii gottii mu. Joo, die, dat lei. Joo, juste. Gal lei bidjat. Ja, nie. Gal dat ieža várra lea. Várra vastát báiki, he? Ja, ii leat. Ja leat. Ja, na geahča, lea min goit. Joo. Ai. Taivaalta laakia. Lihtte várra, mis spelan Sims 4, vai dulmin, mis cehkelemas. Ja mii livččiimet dahkan mánáid. Dan mii goit máhttit. Ja boađe dat Miramar. Dat lea Gosa mii dál mannat? Mii dá sáhttit geardde mannat dakkár báikái gos veahá unnibuš sohtet. Beassá, ja mun dan vuosttaš regga dasa. Háliidit čietne lea vuotnja? Mii čietne lea vuotnja vai mii? Mii loguhit? Joo. Na. Leago dat nu čietne? Vuoi. Na, barget. Gos dat leat? Na, dáppe loottemin dan vuolgit. Mii. De lea, lea. Dulen. Lea, gal dat lea gal vuolle čietne. Ge. Sákerraja. Diet galget vuolle dat dámpa sáhkat. Dat han dat lea. Ruošša submarina. Na juo, dat lea ge. Ja gos dat ii leat nu olu sohti, dakkár mii nu lahka girdimasihka. Ja gal dan ge, ii gal dat ge leat, gal die leat olu loota min siidda, he? Ja vuolgit dahkat. Gitta Hot Springsii vigga dien. Go olbmot gerget njuiket, juo, go guorran ja girdit. Geargat veahá lootet, vázzit ge goddit moadde botta ja de vuoitit. Got lea johtileamos vuohki beassat vulos? Visttii, na visttii. Leat gáppa, ja mii gal. Dat mii gal soaitit, ii leat jám botta. Kato, mun soaittán gáijoga, ja. Ii leat gal. Dego ii gáijot gahčai ja Naruto. Joo. Na, mus gal sarvá bissu. Dulen. Mun faktisk, dat lea gal veasta dán spillas. Mus dál guokte. Dat nu burjehkallan guokte, dat go leat. Dáppe lea vest 2. Ai, dat mii gal vuiket, mun gal DMR. Ja dego lea. Sákerraja. Mun gal válddán dan bensiinna mielde. Got galggašii njuorrat dan bensiinna. Álggii iežat boaldit. Ii, mun miehan iežan boaldit, mun gal su geahččat, na. Got lei, ii. Nie, juste nie. Veahá somá su geahččalit, gos dat lea ráhpa, die lea ráhpa. Nie. Oja. Oja, buollái olles viessu, in dat mun goit dieđe, dat lei olles viessu mii buollái. Ja ba oktage guđa gearddat. Joo. Joo. Váldde vel. Dáppe lea gávcci gearddat maid mun markeren dasa insert. Ja dasa gávcci gearddat, gal mii bođii geargan dan bissus. Jaha, na. Nuppi. Mus vel lihttá ne sa irmasarvva bissus. Ii gánnehat vel eanet. Na, váldde, manan vieččan dan. Na mun gávdnen. Dáppe nai lea, dáppe nai, mun dál dárbbašan dalle cheek pad. Mun sáhtán vertical foregrip dahje eanet huollá. Go mis lea olu noid bissut dáppe. Joo, dáppe gávdnamis lea golbma eanet meahppamis. Gos ledjet? Sorra, sorra optiikkat. Dál gal. Dáppe ja nubbe. Nubbe guhtta gearddi, gii háliida. Goarrán ovtta foregrippa, na vertical foregrippa, gii háliida. Ja, mun boađán diehko. Ja. Na, hulgete. Ja cheek pad diet. Soahpá gal diet mu bissui. Leago dus cheek pad? Ii. Mun jáhkán diet lea. Gávdná cheek pad? Ii, ja. Mus lea cheek pad, jus dárbbašat. Na, mun gal dárbbašan. Go dat olbmát ge deiveháborut, mun gal sin váldit cheek padid. Jáhpelen biila. Teleporta. Gos dat gullui? Leago dat dohko, leago lootet? Gaija loppe. Sagge Max P. Periaatteessa maid oaččut váldit. Se compensator DMR:i maid. Jus dárbbašehpet. Se suppressor. Anne gal lea se. Ahte han mun viggába min riidalit. Vággalla dat fubis. Biila lea hui váttis dan dábálaš modes. Dan lei guhká ohcan hommege. Ránkkas juohke 50 mehteris stámmi oppos biila. Nugo? Joo. Dalle olu biila. Manin dás lea normal mode? In mun dieđe. Normal mode lea dakkár easka álki. PlayerUnknown, dakkár áhčehis suola bastard mánná. Nugo? Das galgá leat red zone ja heitot loota ja galgá olu RNG, ii galgga leat veaháge skill based. Skill based gal maid lea veaháš. Dat lea manin, dat lea normal mode. No. Man dihte lootaid bidjet, leago unnán speallit vai mii? Ii, man dihte bottaid bidjet, unnán speallit go lea, vai man dihte bottaid bidjet. In mun gal dieđe. Na, de mii han dat leat dan, dat lea eambbo noob friendly, ođđa speallit. Joo. Gal orru veahá, ahte hui success leamaš dan PUBG Mobiles. Jaa. Go doppe leat vuosttaš 20. Mun don ei ole, gáhte klára. Jaa. Vuodjá mu maŋis. Jaa. Vuodjá. Haide, čehká, čehká. Diehko vuoje maŋis. Ojá. Ja go suvvá, dat lea juo guhkkin, guhkkin helggeris bážii mu. Guhkkin helggeris dat bážii. Guovdu jávrri. Na skájit. Maid oainnát doppe? Na guovdu jávrri bisánan dohko. In dieđe, dat lea dan biilla vuodjá, he? Ja. Mus ii leat dálkkas ollenkaan, ii. Mus lea du, mun lean boahtime, mus lea du. Dat lea bávtti duohken. Man bávtti duohken? Biilla luhtte. Gos, bávtti duohken. Gos dulen dat biila lea? Dál lea olmmoš, dál lea olmmoš. Ojá, diet lea botta, jaha, ii lean go botta. Ii lean go botta, diet lea botta. Na mii dulen dat njáhká. Dál lea gearggi duohken, dál lea, en fán. Dál lea. Ja beare beasset govttaman, iskkaga beasset goddit. Gos? Báhillet. Mu ii, de mus, goit báhán vuoiŋŋa. Mun jámán, mun jámán. Dál jámán. Á, diet dagai damage. Dá lea ge first aid kit, jus áiggut viežžat. Ja. Dál lea oažžut cheek pad. Ja compensator. Ja mun viehkalan, viehkalan dohko. Á, mis gal lea biila ja báika. Ja mun viegan, mun lean goit diehko viehká. Sáhtán ollet. Vuođal din. Ale vel vuoi mu báže. Na. Na de, dus dat fiinna gahpir lei. Mas nie fiinna bealjit. Lea diet rain low. Mii dat lea, mii dat lea, mii dat lea, dan. Vai mii lea diet sámi meahka? Ojá diet, ojá diet. Min luhtte, mii gohčodit dan oarjján gahpirin. Diet lea low pro. Dan go min. Mun, mun in muitte mii dat namma, ii lean go dakkár sámi. Din gal ieš lávii dakkár caps. Ja. Ii dien geasset bija. Ii dien. Dat ii lean go hektelas. Gii lea gieskat čilgen PUBG. Dat lei ge bidjan dakkár summal báikái. Mii dál oainnán fubis. Orru go juoga áiccan. Gullo biila. Veahá dálkasa válddán dál. Gal oaidná dalle vuosttaš skuhterin gelbbui dát almmái. Ja na fiinna biila, dulen min gestit. Dulen dan biila. Gos dien nu suhtet? Áidna beatkka mihkkege son áit. Ja, dál leat olbmot ovtta bealde. Mu markkas. Doppe viesuin, siste ovtta bealde. Viehkamin doppe. Bajás luohká vai? Dat vudje biillain go dohko manne. Mun goit in muitte, go dat ge markejin, mun goit in muitte. Ralle. Aga Per Josef, mun betten jálmma. Oaččut mus buoret jálmma? Jaha, okei, na juo. Mun manan droppa viežžat. Ja. Ja mii ahte mun buoret jálmmain in jáme. Ei, ei. Mun vieččan. Ei, sama dohko, jálmma. Inu lea nu, oaččut. Vagai. Lea gal dis munnje veahá dálkkas. Gos lea kapás dás akte, vai sáhtán go vuolgit mu guovdit. Na, mun nie beare, mun manan akte. Orran dajás. Dá lea dunnje bandás dás. Ja. Ja, dás lea bázi mii sohka. Na, manan veahá deike. Ma vuoi, deike. Ja veahá doppe, go mun dál háven. Boahtá van hielvárri, nu vuolgit munnje. Go dan Mártin manná doppe. Dat dat gal lea. Gávnnat go meksa maid? Rallyvuoddji dat dat gal. Ain náhka mekka gáit. Mii dat oidne go mun juohit? Juo. Dat dat gal lea Mártin. Juo, ii go oidno mihkke? Juo, ii vuo mákta spellamin. Gos dat olbmot oidne? Ja duol. Dat leat go Mártinis munnje gahpir, buoret gahpir? Kortti oidne. Doppe lea. Doppe. 50 mehtera várjelis. Geas dat bealde bohte, dat gahppi laktak. Ei. Báhkkan báhkanas. Duo lea vuollelis, doppe vuollelis, duo lea vuollelis. Nuppe bealde dievá vuollelis. Mu bealde dievá. 250 sullii. Diet lea gullu báđa sii mii bealde. Várttii alani healet. Ja. Pössi mu. Mártin sisa. Gáigo manin. Dá lea mu geađggi duohken. Ai, ai, ai. Voi hele. Jámii, go dat jámii, há? Voi dulen, válden verra. Gearggan go mun, juo, juo, de mun gal gearggan. Lea krále gáijet. Mun boahtimin. Ei leahppi go in hekkain. Juo. Jaa, jaa. Jaa. Ii goit viesus gullo. Ná, dat vel fubis vuoitit go lohkat dus dien meare. Dál dál lohpiin. Šattan mun tryhardit. Lea svettegel. Diet go fucking čeatte. Mannen lea geahččamin deike. Gáigo lei openis. Juo, lei Gáigo sivva. Gáigo sivva lei. Dat soitii. Dat gal soitii dalle daddama ii gal. Mii open fieldas. Jaa, hele, mun in dieđe gos báhče. Good luck, have fun. Ja vetán sona. Mun šattan duoid lusa vuolgit. Ka den sihkkarit gáffe. Ii dieđe, geahččamin mun gullen. Ai, sáhttá mannat bures. Njeallje lean hekka báhčán. Valgeš gal oidnen? Oidnen, oidnen, oidnen. Dieppe oidnen, dieppe. Dieppe. Dien ja vissan gal in máhte. Escape from Tarkov hui buorbis. Šattan go in nokkiin dieđán dieid mearrain. Ii Ii guokte geardde vel dieid. No niin. Dovri! Dá gal, dá gal. Dieid sáhtiimet jápmit, dieid no bođii. Dieid mun ii gieppe viehkan. No ja, mii goit. Juo. Ii lean nu álki, beare gal dat ii. Ii leat álki, dat lea somá. De gal easka livččii somá. Dá mii beasaimet min báikái ja. I don't know. Na ge, dieđán go dat sunu čero, gal válljet buoret báikái šattan. Na ma go jiena dan sunu čero. Gal munnje heive. Munnje gal heive vaikko mii. Várra mun loktan veahá ruovttiid gal dál. Na go. Juo, juo, ge galgá lea. Dál gal dál árven beanet suohti. Diet lea du, dál lea munnje. Geahča mis dán. Sákerái, ja diet gal mest dievle vaikko mun vihtta suohti gil. Dát gal lea. Dá, juo, na, die lea. Lehpet go goassege sulluin mannan? Juo, gal lean mannan. Mun lean maddiakkus. Dáppe lea hirbmat bessá mu sieret. Dalle dolin, go mun lávejin dolin speallat. Ja snappel, takkár. Ojá, na mii fertet snappella mielde vuolgit. Mun gohčin snappella guođe. Gosa mii mannat? Na mii mannat tuoidda, juo. Sullot, ja lea stuorit suolu, ja lea Sállan, ja Hunni. Ja Hunni, ja lea Sievju, ja lea Stierdná, ja lea Hunni. Juo. Dat lea. Sámi sullot. Juo. Ja eatnama lea lihka gorras. PJ, omet badjelii, man eará šaddat. Mun galgen. Ahte mun galgen. Mun lean ovtta viesu iskamin. Ii eahket, no nei. Ii, váldde beare. Ii, mun lean nu buorre dii. Mun lean gearggus vuolgit. Dáppe lea, ii, dáppe lea go Vector ja Mini. Na, váldde gápsagaid buori bis. Ja. Ahte dál veahá liikon bisluoraid, na jus gávdná veahá stuorra lágan bissu. Oi, nin dus Mini, ahte Mini fjut. Na, muhto jus dáppe gávdná, don gávnnat bissuid. Mus lea gárvvis. Jaha. Mus lea quick draw, extended quick draw jus háliidat. Ensimmäinen guokte olbmo. Easy for ENCE, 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 ENCE. Báiset bánnis, min galgá vevvas birkko bassiid. Ai, iste gal háliidat, mii dat lea hui vuogas. Mii diet lea bissuid, mii? Oi ja, mat diriiga mountain gun, dál lea extended quick draw jus háliidat. Juo, pieberis mu. Ja. Gos dat guovttis leaba, oppe. Ii go mun, lea go mun oidno go biilla vis. De mii vuolgit biilla vis. Ja gos lea biila, gos dus biila? Dáppe lea badjin. Jaha. Doppe lei bot. Ojá. Pistán viesu buollit. Muhto mun čállen du chattii. Ja oainnán nama. Vástán mul. Dál lea mu neahpi. Neahpi, de mii mun lean, mii mun dárkuvdnii speallan. Dat dal. Aktuelt speallan Warzone. Call of Duty. Ja, Call of Duty speallan. Ja. Ja, just, ja. De mii gal veahá campiimet. Diet lea fubis, dat ii oksan mun, dat ii lean nu burua ja. Ja go goassege Mártin dakkáriin vuodján crossa. Aha. Dakkáriin, nu dakkáriin geahččalit. Die lea nu biila, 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 biila. Dus lea biila, ja. Ii, bođii biila. Árru doppe lea čeanses olbmot, eaige floatta. Golbma vai njeallje olbmot. Gallis lei? Golmmas. Gurut bealde. Ja mun olgeš bealde alit viesus oidnen guokte. Dulen. Olgeš bealde alit viesu, lea okta olmmoš goit piggejit. Vai dieđát. Čuoččo diekko ja báže, mun manan dábbelii. Iige jur sáhte hávlár, buoret bissu gal. Dieppe lei viesuin olbmot. Dieppe mii leat gal olbmuid oaidnán fubis. De. Mun oainnán ovtta fubis, die lea alit viesu bealde. Joo. Eaige buohkat. Jaa, eaige. Atte beare vuojána. Mun vuojána mielde. Ja, ja. Dien nu crossa vuojána. Joo. Mun sáhtán Gáijo ge viežžat. Mus lea, mus lea. Ii just dárbbaš. Jaa. Cross. Jaa. Ja se cross. Mun dal dajan dunnje mun bola. Ape sa vaini. Lea go fiskes Bombardi, ii. Jaa. Ii lean punainen. Mii fiskat lea suomagillii? Mii muitit. Keltainen. Keltainen crossi. Se perkele. Oi, ándagas. Se perkele. Keltainen. Gal dieđát mii Keltainen Ruusu lea? Mii dus vuoján lei? Jaa. Oi ja, diekkár crossi, lei mii mu peite dál moai vuojas. Oktapodil. In máhte. Geahččal vuodjit ja veaháš. Seammás dálkasiid dárbbašan. Geahččal vuodjit ja. Vuordde, vuordde, vuordde. Gal dieđát mii Keltainen Ruusu lea? Joo. Na, dat dat nie mii lea Suomas. Ne, muorji. Muhto mii? Sex shop. Jaa. Na, ovttasge dálkkas luohkat? Oikeasti. Kaijo poja, onko sulla medisiini? Helvetti, minä tarpee medisiini. On mulla bandage, tässä saat. No helvetti. Oi saatana. Ándagas, go luiten stuorra garu, muhto vuodjin ovtta suoidnespáppa njeaiga maid june vállii guovdan guovdu ge. Dulen dás, hei, dasa. Gáhččat váldit dain sále. Dulen dás DT50 jietna. Válddán dien, mun válddán dala vuojána. Vuolgit. Na, gosa mii dal galgat? Fubisa maŋŋel mii luoitit dan. Dá lea buoremus campa dál suunas, sál ja vuoitit. Dakko olmmoš, mii gos dat lea? Gos mii leat? Ja gos Gáijo lea? Jaa. Lei gohčodahkii Heansa, in Heansa lánde dohko. Ii lánde dohko, muhto lávii dieppe gean. Na, mun mannen Gáijogiin dohko suhkat. Mun vienan sullos. Mun suhken al dása Gáijo. Suola niidda. Doppe lei de sullin, lei de muhtin riugnii, sen verte niidda. Dál lea hopp. Vamos. Vamos. Gullo biila, gullo biila, gullo biila, hä? Gullo go, gullo go merket? Jaa. Dat lei oge vuodji. Jaa, oge. Ja diet oge. Maid don nu gilddastit. Ja albma fiinna parkeret duon DT50. Dáppe lea olmmoš. Gos? Gos nu lea mu ain? Oi helvetti. Hä? Gullo. Dá. Du lahka. Sá gearán dan olbmos, hä? Dat lei akto, hä? Akto olmmoš. Joo, nu orru leahkit. Dás lea first kit, dat golbma jus dál. Aha. Válddán, válddán viskkoma doppe, rátkkaset nu siste. Ja, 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 ja. Dás lea Winchester, mun válddán Winchester, mun válddán. No, de gal oaččut de, mus lea ákte, muhto gal birgen dán. Aha. Mun válddán Winchester, mun válddán. Voi dulen, válddán bastbys. Gosa dat bázii bissu duol? Nie. Luođa, mus dárbbaš 5-5 guđežat. Guđežat mus leat. Ja. Dat vihtta. Dat ruoná. Ja. Ja, de buvttán. Ja, ja buvttán. Go bieŋdis ala lea vuojána báldii veahá diŋggaid dunnje. Dien maid in dárbbat, dien in dárbbat. Dien in dárbbat ja inge diet. Inge diet. Duo lei buorre. Cheek pada mun in dárbbaš. Okei. Duon mun in dárbbaš, mus duo guokte duo. Duon in dárbbaš, duon in dárbbaš. No, no. No niin. No niin. Dál mii gal meinet vuoitit. No mii orru meinemin. Hä? Dál lea garra mein. Vuoitinmiella lea garas dain olbmáin dál. No orru leahkime. Geahčan dál, kiikkárasttán duohko juo davás oidno go, oidno go eallu. Čora boahtimin. Ai, oaččun mun dien du PV50 luoikkas? Joo. DT50 lei. Yamaha DT50. Váldde beare. Jus gal veahá ruoná luođat. Diet han lea fiskat, diet gal orru RM. Mun lean gal, diet lea veahá ođđasat málle, mu boares RMX. Dego márkanis oidno. Gal dat lea vuoján. Diet dán siste. Dat lea čiehkan dohko. Mus lea nai vuoján, jus dat hálidat luoikat. Mu folkka. Mus lea veahá rohkat vuoján go dis. Mein dohko, mein njuiket dohko, jump. Makkár vuoján dat dus? Sákere, ođđa biila. Dá diekkár. Áilu geaibba go boahtá. Ja hán vel gestán. Gos vel diele leat njuikun, diele. Vai miella diŋggaid. Gosa lea mannan, atnán gesttit. Duole mun vuoján ollin. Double backflip. Vel akti vel. Dá mii geahččat sneple. Dá bohtet rotašuvdnat min ala. Dál lean dan gurdet. Sákere, mii lohkat, min ala boahtá. Rotašuvdnat, dat olbmot gal leat. Ai, jahá. Jahá. Mun sáhtán mannat fáktet dohko dáhki nala. Joo. Gulat. Gulat, gulat. Leago Travis Pastrana dat áidna, mii lea váldán double backflip? Ii heađisge gal dievvas. Mii dahkan sneple ain gii ja gal dahkan diekkár. Gii lei mannan. Na, liiká kláren dahká Travis Pastrana. Na, leago dus nade? Akta, joo. Ah, smokkat. Lea gos, bálkes duosa nade. Gosa? Gos ruoná, biili. Ruoná luođat. Biilla vuollái. Manin dat? Gos, Martti, ruoná luođat? Joo, dá, duo. Taksa kieste. Masa diekkár mahkáš buorre leahkit. Joo, vai gal julget, jahá. Vel boahtá DT50, vuoi. Gierdá min dás vuordit. Dál dat boahtá fargga. Got dat lea rievdan dat riekkis, leago min buorrin? Ale vel vuos gotte. Oi helvet. Hei. Ja dál ge báhčá ja. Dat badjen. Deiven golmma geardde ovtta. Gillet go mu doalvut diehko? Gos dat lea, ii leat viesuin diet? Joo. De mun báhčán, mun báhčán go juoga doppe. Mun in gal oainne gos dat báhčet. Gii dieppe guhkkin báhčá fubiša. Guhte mus, gos dat lea dat fubiš? De mii du báhčá. Ja duon bealde viesu. Ai. Biila. Boahtá davil. Bisánii. Á, vujii mu badjel. Oja. Gos helvehis dat báhčalit? Á, duole. Doppe guhkkin, váro. Sniper doppe guhkkin. Ai, ai, ai. Vuostallat. Doppe, viesu doppe bealde, dat geađgi. Na sto loma batsilis, dat ge dat bohte go min. Vearro guvlui geahččamin. Dego mihkke. Áno, ledjet. Joo. Gal dáppe vel ledje. Uf, helge. Livččen dárbbahan extended maga mu bissui. De boahtá ođđa biila. Biila. Ja mana. Vel lea doppe seamma geađggi duohken sniper. Joo. Helge, go livččen dárbbahan dan extended quick draw. Extended maga mu bissui. Mus lea dutnje extended sikkí. Ii, SMG. Ai nu. Biila. Goabbil? South. Ai, hui, mieđen. Hä? Doppe badjen, doppe badjen. Addalit. Duole, mun in oainne dáppe. Vel veahkit. Lea helge, gos doppe mu báhčá? Doppe badjen doppe. Leago min buorre báiki? Mu mielas bissut dále gal. Kille nokkelat. Ága, mii nu várra, lea gal mis biila. Jus dat manná vearro guvlui. Mun in jáhke, mii dáppe gosage vuolgit. In jáhke. Gohtet markkagat? Njuolga davás 10, dan vilges viesus doppe olmmoš. Ville sáhttá mis dan biilla. Maid ságaid látta nohka, Martti? Ja. Pahku, diemman. Sáhtán desi miellen leat bag. Ja, gávdná dan extended, ii buorre. Leago sisa bohtet? Ii. Na. It reload du Vector? Gii, mun? Ii mun gal dárbbat. Mun lean geargan reloadet. Helge, go mun lean oaidnán. Diet gal lei buorre mikki ieža. Ai, dien badjen. Pushejit dal min doppe. Badjen dat bohtet nala. Juo, dieppe bohtet. Jus eai garvve birra. Jus dien biilla gal garvet birra, min nala gal bohtet. Ja mun lean nu válmmas dáppe. Mis han biila dál lea? Mii han leat vajálduhttán mu vuojána. Dulen, na juo. Dat lea saakeri lágan vuoján. Lea. Ja nu falli vel, ahte. Helga. Ja, peates. Duo vuodjái, vuodjái doppe. Ai, dieđán vel olbmo. Doppe leat pushemin olbmot. Mun deiven dien olbmo, dien vilges viesus dien, 170. Doppe lea okta olmmoš vilges viesu siste. Mun dieđán. Soitet pushet min, márke dien. Dien vilges viesu siste lea okta olmmoš, 170, diet unna, unna stohpu. Dál lea. Dás lea bággu vuolgit. Ja, váktte vel dien, mun lean geassit dáppe nuppi vel. Viehkalii bajás. Doppe leat badjen olbmot. Badjen olbmot bohtet min guvlui. 120. Áigu boahtit veahkkin. 120 leat olbmot, bohtet min deike. Diekko luoddaguoras dan dieppe, dat šaddet boahtit. De leat jo báhčimin. Saakeri gal, mis lea nugo bisluorra, hä? Beasat go dákko mielde deike? Beasat go suova čađa? Beasat go suova čađa? Ii. Dulen, beare traktora duohkái gal. De gal jápmá. De jámii. Mus lea gávcci luođa. Báhčá. Boahtá biila. Ii. De juo. Mun ferten láhkái duos vel luođa. Gos die, doppe guhkkin báhčet min. De mii fertet vuolgit, gosa mii galgat? Dáppe vel vuolgit. Bro, geahččalit fielddas goddit beare ja sáhtášit duon spealu. Mun dieđán. Mu márkkas olmmoš. Dat lea lávva, dat guovttis. Nubbi. Beare rukses biillas, die lea suoidnebáli siste. Suoidnespáppa duohkái. Doppe guhkkin olbmot. 30 sekundda vel, pojat. Mun dál bijan boost-itemiid. Duo lea vuoján, vai diehtit beare, muhto lea okta olmmoš. Muhto gal lea biila. Kaija, mun boađán biillain du lusa. Ale, vai mun dušše muittán gos mun. Min go mielde? Bázát go diesa? Bázán. Ja. Báze beare. Mii beare duo boahtá. Saakeri. Mun lean healemin ja boađán maŋŋá beare. Mun lean siskkobealde, bohtet, Kaija, dáppe lea fiinna dilli. Duo leat olbmot, doppe leat boahtimin. About nu viegat. Jahá. Dulen, dulen. Han ges helgera suovahkii. Gos don oainnát olbmuid? Haps. Na go eat jápmán. Sakti vel piigge. Ahte maŋŋá lihkastit. Ahte. Ii jáhke. Doppe guhkkin báhčá mu. Mun lean dáppe speallat. Ii lean nu buorre. Áigu dat biilla váldit. Beat smoke, hold smoke. Leago mus smoke, ja. Dollet ja smoke, gal lea dievva smoke, juo, dollet bággu guhkás maid. Viesu guvlui. Ára, ahte mii doi nokki beite. One smoke. Vares. Na dat ollii zone. Zone. Ai, ja. Mana beare. Beasan dál, ja dál lea okta suovva dáppe gasku. Mana beare, mana beare. Mus olgeš bealde olbmot. Ja mun dieđán, doppe mu duogábealde, ean duogábealde dalle. Leago mus boost, boostage? Gal doppe siste. Vel, vel. Ja. Vuoi helge. Oi, de gal dat mu borret olbmot doppe. Ja go bálkesta granáhta, de gal. Galggan viesu guvlui. Lea go mus? Juo, mus lea. Just vel lea. Dáppe bessui. Aha. Bessui. Dulen. Oh, measta. Dulen, go in máhttán dan recoila doallat. Diet gal lei beare unfortunate, mun vajállen dáppe. Juo. Mii leimmet gal veahá lahka, pojat. Ja, ii lean go guhtta. Viste kille, gal lei jo buorre ferius. Na, mun gal nagadin maid ovtta olbmo goddit. Gal lei bures. Oktii mii gal vel geahččalit, go heaitit otnážii, hä? Juo. Ii mana. Ja dá, tiedätkö, uf. Dás maid lei gal liikii. Mis ahte liivit ja allagiid. Liivit. Ja. Dál lea baska bái. Dáppe lea buorre speallat solo. Solo gal lea somá speallat, veháš álkit. Dieid báikkiid. Dalle dolin áiggiid. Muhto gal leat dološ ságat mus. A dohko lea báin. Dohko eaba leat vel liivil dot guovttis. Muittát go dalle dološ áiggi go mii láviimet? Ai, mii liiviimet buohkat. Juo. Juo. Makkár fearána galggat muitalit? Láhkán, muittát go dalle dolin go mii láviimet skeitet? Go mus gal. Muittán go mun skeitejin dolin. Mun gal Gironis skeitejin, de Dogga lei Gironis dalle. Ii Gironis gal. Go don gal lei Guovdageainnus. Skeitet? Goas moai skeitiime? Skeitiime moai juo duođas. Na, mii galgat spellat vai livet? Ja mii spellat. Ja, spellamin. Goas dat moai láviime skeitet? Dalle go Guovdageainnus ahte párka. Skeittepárka, it go muitte? In. Vai gal don. Dat go muitte ferret. Mun gal jáhkán. Man áiggi dat lei? Ledje go dalle innebandyáiggit? De go leimme Máze eallá stohkut. Na, dieid áiggiid fal. Ja. Ja, dieid áiggiid. Mun in gal Guovdageainnus gaskis. Vel. Mun in gal Guovdageainnus gaskis skeiten, dego dat lei easka láhcai, maid mus beanehit giellan skeiten. Lánzi resta luodda beallá. Ja sinne gárvvaivvis. Ii mus áitta muitin fáil. Ja sinne gárvvaivvis, de mun gal sáhtán. De luođa go heiten juhkat. Ledjet go don dalle beassá Ruoŧas innebandyturneringas? Lea, mii go Máze eallá. Mii gal ledje juohkelágan lágat. Ledje go sámi meašttirgilvu vai? Joo. Mun ledjen guostalágas. Na vissásit. Na vieđán go mun lean go hienosti sámi meašttirgilvvus speallan. Gosa mii mannat, eat go mii mana dohko veahá roggat golli? Camp Alphai mii vuolgit. Gos dat Camp Alpha lea? Á diel. Jaa, mun boađán. Ai, gal lea nohkan. Ii leat nohkan go. Ii, dat lea árven seammá go márkii geahččat dan gos birra dat Camp Alpha lea. Álgá nohccat. Lápkal hola. Eanu gallis. Okta. Okta min lassin laktan mus. Hä? Ja. Muhkan just dat plussa. Ja na gotte, oda gotte. Sákere. Bohte dál gulii. Ii manai orru mannan viso sisa. Helgasa nurkkabeallái. Mus hála, sákere. It go leat dáppe mu luhtte? Sen stuorra visus. North, south. Tamas parabol, hä? Du lahka. Tamas para, dál. Gean lahka? Aha. He is dead. Okei. Okei. Mun lean gáigin nuhksemin olema. Eŋgelasgiela vel. Okay, he's there. Good, good, good. Good, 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 good. That was a good job for me. Yeah. Mus lea unnán diŋggat dáppe. Flare. Goartan gánnáha báhčit. De go sovna lea mannan sisa. Ja de mii váldit biilla, mii sáhttit biilla siste čohkkát, hä? Biil. Ii go dat searkka fidne biilla, go lea sovna mannan, go lea dan alit siste ja báhčá. Ja, na mii klára go dieid boahtá dakkár stuorra biila. Mii báhčit buohkat dan, ja bávkki. Ja dat lea level 3 gear, ja dat gal ii. Ii dat boahtán daidda, hui hele veháš guli. In dieđe go manai. Mus go extended AR mag, dat gii háliida. Botte go leat báhčá semi, hä? Dovllá. Ja diel. Dat lea guokte diŋgga maid lea váttis gávdnat normal modes. Dat lea grippa ja veasta. Na mus gal lea level 3 sotti. Dat gullo girdimin lentolaiva. Lentolaiva. Sákeri. Lei dakkár báikkálaš pilohtta doppe Gárasavvonis sáhttá sponsordieđu dásanis. Kiitos paljon. Dat lei vissa aduimis lei, mii ahte dat lei Ima Air, dat lei este. Joo, kiitos paljon, Ima Air. Guhte galgá dat seahka buktit, de vai dat ii buktán min siidii diŋgga, dat manai dohko. Go lea njelješ scope, jus dárbbašat, ja cheek pad lea mus. In dárbbaš. Mus lea bensa, dan gal in dárbbaš. Dat lea guvra dan bensa. De mus spars Star Trek, Polaris Star Trek. Lea go bensiin? Joo, bensa. Hä? Joo, bensa, bensiini. Bensa go bensa, hä? Petri Nygård, dat lea go bensa. Dieppe go báhčá jo flare. Jaa, mun gávdnen Panzerfaust, lea go dat buorre bissu? Oi helgit, in mun balle helve. Ávvis, nu in meddje daid. Na mus gal lea bazooka, jus dál heahti šaddá. Ja mii gal lea miehtá gos dat snáppe lea dohko bajás mannat. Doppe lea ge várddobáiki, goit lea buorre giikadallat go galgá sarvvaid bivdit. Mii lea autorun-boallu? Mus gal lea diet mii lea backspace bálddas. Lea go dat standard, he? In dieđe leago standard. Ii lean standard. Ii lean. Dál boahtá. Kiitos paljon, Ima Air. Vai ii buktán, he? Gosa dat girddii, he? Buvttii go dunnje gáidjut? Na girddii njuolga du badjel. Ii, ii. Dat ferte dunnje luoitán. Dat ii oidno go luoitimin maidege. Dunnje ferte luoitán. Na mun geahčen. Dunnje ferte, ii oidno go luoitimin maidege. Ii leat go vel luoitán. Ii lean goit. Dat ferte dego guhkás. De luittii, jaa. Dat mii gal lea dan návas miehtá, mii gal jápmit fas. Dego dábálaččat. Leago dáppe, gos dat dáppe olbmát? Dat duolbmát vai suolbmát? Gávdnen grippa luonddát. Dál gal lea vejolašvuođa dáppe. Ja mus lea bazooka. Dat orman na buorre. Kansalaiset! Nyt mä... Mietin missä vuot Google Translate rahpá nuppi šearbmii. Manná olmmái. Dál lea Thailand DT fem dieđusge. Mus veahá álgá diŋgga, mus extended mag ja 6X. 6X dál. Mus áhččen vel. Dieđusge mun guđán dál. Máltá mielde dego de iste olbmát dál pepa. Ese mii juo várra lea várra dát vuogi. Mus ii leat makkárge optihkka. Beassá goit lea várra, beassá ge várra. Mus lea dutnje njealješskope. No go, nie mus lea dušše UMP ja bazooka. Dál du aine, dál du aine. Kiitos paljon, ima är. Got de galgá dadjat go buvttii munnje skeaŋkka? Dál dat buktá min sitte skeaŋkka, hä? Kiitos, ko tulit mulle paketti. Oi, dat lohká Gája go duohká. Gája, dutnje gal buktit mii dien? Joo, mun lean báhčán dan flare. Oi jaa. Gal leat bissut luođat? In mun dieđe ovtta. Váldde beare, mus leat alddán bissut. Jaha. Dušše gal dárven bohtet oalle hirbmat olbmot dál. Rohkadit du. Joo, han gal ladjá dieđe. Dat gal falle dál du. Gullu biillaid. Gullu boahtime Toyota Hiace. Gullu nu jurrá. Bohte gal diekná, vai nu, dat, vai min duogábealde leat olbmot ollenge? Na, eai lean go heskket. Älähänpä golbmalogis vel eallin. Din. In dan várálaman. No niin, pääsee ihka. No, still live. Dál lea bissu AK duo. Joo, oaččot, oaččot. Gal mun boađán viežžat go leat geargan. Mun gillen buot duppal diŋggat. Joo, na válddit. Várra liibejás. AK, ja. No in mun gille, mus UMP. Gal dat ferte dohkket. AK nu gal lea recoil. Na in deaivva helvetge. Mitäs teet? Gal dat lea buorre go bazooka goit. No go jáhkát. Go oaidná bazooka, boahtá min gázzut. Joo. Dál lea flare gun siste. Anna geavahit dan, hä? Joo. No me tulen nyt. Oota, oota. Tule vaan, tule vaan, tule vaan. Oota 2 sekuntia. Dál lea stuorra biila, stuorra biila. Suovasta. Gai, bávkal, Gai. Mun lean bávkalan juohkki. Dáinna bazookain. Joo. Vázze helvehii. Na mun lean ge, de suovasta helvehii. Guoimmažat cápsuvva. Ii leat manná. Mun gádden, go mun lohken, go, ja bazooka gurret. Die leat manná, hearválágan suovva. Don ožžot das dakkár crates. Hä? Dakkár loovaid, ožžot go? Ai jaha, joo. Das dievva bissut. Ja, eai dat makkár daid. Jaha. Kerta muittet, ahte mun min daid ovddit spealu. Doppe lea maid, dat stuorra loovaid sáhttá. Die lea. Bissut. Dálkket. Eai lean go granáhta. Dohko báhčet máŋga, muhto nu guhkkin. No joo, viežžat. Dat makkár daid diehtán, Helese. Snapple ja... Gos dat, dat gal mannan dat nuppe, nuppe. Zombis leaba nu just dan eará guovllus go sáhttet. Gos dat snapple, gal olggobealde dan. Ii. Gos dat lea snapple? Ii, die lea. Ovddabealde biru guokte olbmo, mun dárbbašan veahki. Mun mii juo dohko ollu. Ii, in mun dárbbaš veahki. Mii, na lea Gáijegoin iskame. Das lea sárve buorre juonjastit. Hä? Makkár dat orgaid? Ja mun jáhkán die lea, die, selkko málu. Diet. Tule vaan. Hávkkat, hávkkat. Aga vedde boahtá ráddit, mun háppe guokte olbmo. Don gal jámát juo ránnit. Biega beassá, in mun jáme juo ránnit. Joo, geimmajuhtit nohká. Ii dat mulla guhkkin irti. Ii leat šánsage vá. Ii. Ii. Duon nuppe beal váre vel, ii šánsage. Joo, nie guhkkin, dat lea Heleste. Gos dat, Gáije, mun ai. Gii lea, olbmot bohtet. Du nu maŋábealde leat olbmot. Gokko? Gokko? Dáppe leat olbmot. Dáppe, njuolga várjjás. Njuolga, 200, ja mun lean hiilemáppu ovtta beađadugi. Ja ain de gurut bealde. Joo. Dat báhčá ale hár olbmui. Joo. Dat ii ain. Ojá. Dál golmmas dál ge. Oainnát go? Vel máŋga olbmo badjin bajábealde. Dat fluga golbma, ii sáhte goddit. Hä? Káju, manne vánstrebealde, manne vánstrebealde, Káju. Vánstrebealde, vánstrebealde. Dán bealde. Diet. Dovlen. Mu selvvis. Lea go bessos? No ii. Eai go? Eai. Na válddán. Ii, čuolus luohká. Os. Mus ii leat bissu báhčit guhkás. Dál lahka on. Goabbil dat leat? Mun lean beare hellái, Káju. Mun lean luohká. Ja. Ja. Okta lea vuollin. Ja. Okta lea beare viehká. Ja, mii lea bot. Diet lea, dat lea ain dál geađggi duohken. Leago doppe nubbi vel? Na, leago ain geađggi duohken? Goappašagat leaba doppe. Joo. Ii lean bokte. Duot gearggaiga. Joo. Sul dan di pissulla, no ha. Voi vittu! Saatana. Min doppe váralaš. Dál lea gohpes, dál lea gohpes. Aha. Ma Kájus dál kontrolla dieppe. Ma just pyssi mu su kontrolla. Ma doppe lea ollu, min váralaš. Fitta! Goabbil dat lei? Ja pahte ba pysstál. Boahte geahččat. Mun lean resse vel ollu. Vuolli, na ferte golu. Ii don gábu dien áŋgela, Káju, don fertet eará áŋgela váldit. Leago mu restu? Leago mus smoke, joo. Voi vittu! Saga Káju galu. Mun dogen el holmut. Mu luhtte guokkat. Aha. Ma dahma doga beale vai nu. Ja, de mu ja. Aga dini, ii makkár áŋgela dal dala ja ditta. No, mu gal mu gurut bealde, ja mun, dat lea njuolga geađggi duohken mu vuos guovt. Ja dat lei niiden gal mo dies. Aga mo heitán, no, nádji. No, dovdda vel, de mii gal. Jaha. Chicken dinner. Jaha, no joo. Mii dat lea, mus crasha spillet. Elgo. Ja. Cahkka ođđa, gal sáhttá beassat fas min mielde, hä? Ma dan beasat. Ja, mun. Mun livččen geargan mielde. Mun jáhkán geargan. Mun manan go lobbyi. Ma duot bohte ba lobbyi. Geargan mielde. 4–5 sekundda lei vel, mun jáhkán livččen geargan. Jogo bohte gáijut? Ja. Ja. Ego. Gii Snapchat sádde ná maŋŋit? Gal diehtá mii dat lea Snapchat. Go ná maŋŋit áhkki Snapchat lei bidjat jienit. Jaha. Ja min dáppe. Gos dal lea buorre suhttat? Mansion? Leago doppe nohkka loot njealji olbmui? Mansion, dál leat. Ferte min Polyanai mannat. Mun dieđe. Ja dohko. Na Mansion, manan ja dieppe. Ja. Dieppe orrut, joo. Na dego. Na Mansionis ii leat guovtti olbmui loot. Joo. Joo. Dieppe gullo Snapchat nu muitalit ságaid. Ii leat fáŋgi manná, mun dieđán. Mun sáhtán jurgit dihte Mansion, mun dal oidnen. Diino lolle min geaha. Leago mus olmmoš dáppe Mansionis? Mus ii leat Mansionis oktage olmmoš, há? Prisonis ii leat oktage. Dáppe gal ii leat oktage. Mun válddán beare stuorra viesu, vuoi, don áiggut dál. Okei. Vel dáppe mu luhtte, há? Prisonis ii leat oktage, jus. Mun lean grippa gávdnan. Gávdnan go mun lean. No niin. Oi, dál rahpan dan seainni, ja dál. Mus gal dáppe alddán vel red dot, ii sáppa gávdnat. Dáppe lea vel guokte jus hálit. Mu luhtte. Leago? Joo. Na mun gal háliidin, mun dieđen gal gávdnan. Ja, ja, mun gávdnen. Dáppe lea Beryl jus dan háliidat. Dál Prisonis lea vaikko mii. Joo, joo. Dáppe lea SKS jus háliidat. Dat orru somás bissu leame. Mus SLR. Ja, niin. Dárbbahan scope. Mus lea golmma geardde jus dan háliidat. Jus dat dohkke. Mii dat snápel bargá? Makkár homma? Makkár homma ge dat sus? Leago guhkkin? Joo. Ál dieppe. Ja, dohko lea vel, ja, ii dat leat vel, ja, ma ne. Ii gávdna. Mii gridse measta geargan dološ vai? En tiedä, na measta kilomehtera. Mus lea dat extended mag jus hálit. Joo. Duo, DMR:i. Ai, de gal lei kválda. Jaa. Jaa. Borit. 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 Dál mun garášii dan extended mag. Jaa. Gávnnan go maid biilla dáppe mu luhtte? Šaddá go maid viehkat dohko? Go mun márkkašin biilla. Got manná, gáijut? Dáppe gal manná bures. Berru han dohko alás lootet ja dál. Dál ferte vuolgit. Hui, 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 fuorrá. Joo, dáppe. Ja gos biilla dolvot? Ii, ii leat oidnon. Mun han dás loota luhtte lean. Mus lea extended maga jus dárbbašat. AR. Leago AR? Joo, lea. Na, välttämättä. Váldde. Gávdno go biila? In go vuoga. Dalle. Fubišis biila dáppe olbmot leamašan. Dás lea jiipa, olbmá jiipa. Dollánii. Diet bohte. Mun manan dáppe viehkat. Áhkku dan manne ollu spelli. Dás sáhttá mannat. Áhkku lea nu bare cover, mun sii gánná go ii lean ridge. Oastan viesu dohko, oppe lea buggy viesu duohken. De mun gávdnan biilla. Viehká viesu duohkái. Leago dudnos kriiga doppe vai? Joo. Lea. Mun viesu siste. Sáhtát nuppi geardde dain mannat. Ja mun geahčan mii áppi lea. Iige mihkkege somá. Ja, áppi lean go hommás. Gos dat leat, ahte mun juoga beare boađán diekko vai? Na, dasa gal dummis. Dás gos mii leat vis. Vel de olmmái manai. Nugo? Ja, lei oppe mis mu márkkas. Ja, diip. Ja, leago dat guovttegeardda viesus, vai? Ja, dáppe lei. Juohke vuolus, ahte seis. Leaba guovttis. De bohte olggobealde dievva. Ai, peššat, ahte dohko jámá peššat. Okei. Mii dohko bealde gullo? Ai, leaba báhčime, ai, leaba báhčime. Goabbil dat leaba? Rukses viesu duohken. Na lagamus ii leat uno. Ámesa duohken lei. Mun dieđán lágas olmmái, mun dat viegai bajás juiky vuommá vuoras. Mun geahčan dáppe olggobealde. Mun in gal duođas dieđe. Ja, sii, ja, mun dakkaviđe gal das ferte olmmái lihkii. Ii, na, dat gal olmmái, ii leat gal dáppe olmmái. Várra. Gal dat gal lei várra boahtá. Riehpui balle, baldekasta riehpui. Ii leat dáppe, ferte vuolgit. Ja váldit eará biilla, gille mu mielde duolna ja. Joo. Go dás galggai molsut dan čohkkánsaji. Go dat muittá. Kontrolla ja nummar. Jaha. Dá man shotgun. Goas dieđát dán geaddái leat ihtán táŋkerat? Maid logat? Goas dat táŋkerat leat ihtán dán geaddái, dien geaddái? Ii nu áigá ole jagi. Na lea remake dán, ráhkadan eambbo esports. Ja na, dat kompetitiivinen vuohta. Eambbo báikki, dat spilli. Joo. Dat lea by far dat buoremus map. Hä? Lea by far dat buoremus map mii leat spillat. Joo. Vuosttaš map. Sárkki, balddi vel. Sky jo eai leat guhkkin maŋis, die lea boahtá golbma. Biila vuodjá maŋis. Gos dat manne? Biila vuodjá maŋis. Báhčii juvlla mus. Voi helve. Mu birra golmmas, njealjis. Oi, nugo measta, oi. Voi helve. Se on neljä kertainen scope. Okei, dá man rieddasmuođa dat push. Boahtá vuodjit deike. Don, amma don downit ovtta olbmá, hä? In mun downin. Orui manne, mii vuoi manne ge luuttitus. Ja dat bohte. Dat bohte, mun dat bisánin dohko diebba, bohte mu báhčit. Vuodjá. Vuoi, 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 vuoi. Vuoi, ahte viesu ja mun gohčodin hjelma gávdno. Báhčit hjelma haga soahtat. Nogai bensiidna. Lei buorre timing. Go dál diet manne olbmát. Dáppe go level okta suoji sál. Vai suoji. Dáppe level 2. Level 2. Level 2 suoji. Dat vest. Mus gal dáppe han hjelm. Dogaba boahtá biila, mun gullen. Ja manai, dat manai. Sihkkarit doin viesuin dat olbmát, hä? Livčče go moai gullo, jus livčče duođas vuodján, ahte viesuin. Mii gal leat várra gullo. 200 mehtera gullo biila. Joo. Leigga dehpet ma báhčen mu juvlla, mun in beassan gosa. Gal áigi vuolgit munno mielde. Galgá ieš vuođas dáppe. Joo, vel, no, dat bahá nu geavvá. Joo. Nu geavvá. Mun in gille lootet, hjelma in gávnna go ohcá. Dáppe saitá. Dáppe lea level 1 goit. Ja mus gal lea. Joo. Ai. Ja niin. Son level 31 dál. Joo. Na mun ožžon vihtta kills. Dalle go leimme dáppe Miramaras. Mii dáppe bážašit. Summoldus prefire. Ii, mun dáppe dán geallára rahpen. Na gal prefire ođahket. Ii, dáppe lea buoret loota gealláris. Mun in geallára, goassege lea gole geallára. Olggos. Na dál ge. Seamma gealláris manná hiska lea gal. Jen bolddá, suidá, suidá lehkit. Geas, in dieđe. Doppe várra gal vissa olbmot. Dáppe lea uksa rabas. What? Manne? Na, dat lea somás camp, men. Go mii vári manná? Ja go mii beassat heakkain dáppe? Nei, in dieđe. Ja, mii šattai go manná dien. Ja. Na, gal lea buoret vári badjel mannat go vuollái. Na joo. Anda gal. Ja go mun guhkkin. Ii lean nu guhkkin. Ii maid sis dáppe lean olmmoš, hä? Boahtá njáhkat, mii lea miekkár dollá go njáhká? Kontroll. Kontroll. Helgege baldima. Mara vulos. Go mii lea, mii oinniimet lohká. Oidne man narra, mii dárbbašit nu olgit. Mus lávii prinsihppan spillas, mun viegan dalle ge go báhčala. Aha. Buorre prinsihppa. Muhto šaddá bággu viehkat. Doppe oidno ge biila manná, mii duo. Hospitála. Diet vissa min hospitála lahka. Duohko manná biila. Doppe doarru, doppe leat olbmot ja. Joo. Šat duohko das. Solo tai viesi. Ii, mii gal sáhttit duođas spillet gal, go dien vásut. Joo. Mii jurddašit efte go hospitála. Hospitálii mannat. Mun dohkkin. Joo. Bisánii várnna? Bisánii. Gos? Ii, go ii, ii, ii. No ma, ii, dál, ja. Go ma beasa vasta. Ja. Dien gurut beale viesu go olbmot. Ja. Dien olbmot. Dál. In dieđe gal várra. Ja, dat gal beassá dan vearrámus. Ja, mii gal. Dál lea. Soaitit birget. Ahte mun gal dákko čilli, ahte lea veahá kovdus. Joo, de gos dat muorra. Dat gal lea vuogas. Dulen. Dien lea olmmoš. Dieđe lea verra bola. Báhčá áibbas. Doppe dien viesuin. Báhčá duppi luođa, oččo. Dat manai duohkái. Báhčen dušše biilla julle. Ja. Hospitálas báhčá mu. Ii, dat báhčá dáppe maŋábealde, no. No gal. Joo. Ja, dieppe ledje. Mun lean dán beallái healet. Duo maid gal hárvenaš. Ja hás dat go mu báhčá, duohko mii lea healemis veara. Doppe leat boahtime olbmot. Alliis. Alliis bohtet olbmot. Dá in doppe soge dohko dalle. Ja de mo gal ja. Doppe boahtá dieppe gurut bealde. Duohko. In boađe eallidan. Helvete. Saatana runkki, min doppe maŋábealde. Alliis. Dieđusge dat lea beassan beallái. Dat gal lei vissa nohkas bealde. Joo. Ja dat lei nohkanáigi juo. Joo. Joo. Dat lei somá go. Joo, dat gal. Joo, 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 dat gal. Aivan hyvin. No niin. Ja mun beasan bidjat johtui ja mu fiinna, fiinna musihka dasa lohppii. Boridge. Joo, boridge. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon.